第3节。是故法象莫大乎天地，变通莫大乎四时，悬象著明莫大乎日月，崇高莫大乎富贵。备物致用，立象成器，以为天下利，莫大乎圣人。探赜索隐，钩深致远，以定天下吉凶，成天下之亹亹者，莫大乎蓍龟。是故蓍之德圆而神，卦之德方以知，六爻之义易以贡。谨按此系今本上篇第11章第6节与第2节前三句。宣圣讲义。法象者，前所谓在天成象，在地成形，即第2节天垂象见吉凶诸语所指。以其行有法度，止有常经，行止之间，著其变化，皆可象者，故曰法象。天地之大，无物不备；天地之气，无时不周；天地之数，无处不昭；天地之道，无事不有。故言法象，必自天地，而其下者，则莫能过之。而法象之所重，亦即易用之所先。易之卦爻，象也，而必取则于法象，取则于天地之法象，为其变而有常也，一而不二也，通乎一切而可执也，合乎万物而能神也，而莫非道也，气也，数也，理也，形与象也。形象乎其外，气数附于中，道则行于其间，理则存乎其变动。盖理与道，体用也。言道者，示其总名；言理者，述其条目。圣人言道不言理，后人言理不及道。不及者，不能通之为一耳。故易言性道，即后人之性理。理者，如人之血脉，万脉并行，而其为血一也。然自有其异焉，则所谓文理也。如木之生，或干或叶，皆有其文理。此文理者，生生之源，上下之所系也，消息之所由也。谓之为道，亦无不可。若与数同位，则宜称理，而不宜称为道。以其为物众，为类多，密而有章，往而有复。果谓之道，恐人疑道不若是其繁也。故理无尽，数亦无尽。数之所成必以理，理之所行必有数，此合于法象者也。若非法象，则数不及理，理不符数，异端邪说，神奇怪诞，徒以数害世，而忘其有理存焉。此后人言理以正数，实儒者之宗法也。道之末流，及其他不正之教，则昧焉，为其原背于道也。道以生理，背道无理。故数象不可为法，言辞不可为典要者，失易之义。易之言数必该理，易固重数，而尤重理。元亨利贞，理之纲也；仁义礼信，理之名也，皆附于道，见于性，性命所由昭也。命者数之维，性者理之纪，形者气之行。斯三者，人之生，物之育，为其本也。故气至则形立，数定则命见，理明则性成。所谓一阴一阳之道，推而演之者也。成性存存，即指此三者。故二存字，一指存命，一指存形，后人无能识之者矣。夫易之为道大而备，皆仿天地自然之象，万物生化之情，而范之于卦爻者也。故天地之法象，即易之卦爻；而四时之变迁，即数之变化。数象本乎造化，变通因于四时。此本节首称法象与变通，皆仿自天地四时者也。天地之道，变动不居，由四时知之，而四时成岁，周而复始，则变者复于常，动者有其静。合言之曰变通。变指其动，通言其常。通者通于一切，为其简易也，为其一也。简易则适于变，一则归于常。此四时终始，永如斯也。春夏秋冬，温凉寒暑，天不二也，人物感之而有异耳。故春生夏长，秋收冬藏，乃物之生，非天生之长之收之藏之也。而人亦因之。人与物附于地，以生以育，以衰以死，虽数之修短不同，而形之生化则一。故一岁者天地之纪，物之为变而不息；百年者人之期，天有其命，予以数而不可违，为其变也。然有不变者，性也，理为之主。故气有消长，形有壮衰，命有夭寿，非天为之，乃自感于时也。如草木感春温而茁芽，夏暑而繁秀，秋而成实，冬而枯凋。其所感者天时，其所变者物体，此皆变与通所包。通者变而不失其本，故通于性命，通于天道。守其一，执其中，则不随时以生死。此通字为道功所重，即达也。达乎一切，不囿于境；达乎变化，而有其常，则天地同纪，岂时之能与易哉？故时也者，顺之为生，逆之为害，知之为利，通之为道。所贵在能通耳。前章所谓变通趣时，正释此章。变者时，通者依时，时乃天道。用天之时而不违道，则时利于人，此德业由时立也。因时以生，悖夫天道；反时以行，戾乎性命，则时者贼也。草木同腐，鸟兽同尽，亦时为之。故趣时者变而通之，违时者徒逐其变而无以通，以立于岩墙之下而不知避，涉于陷阱之旁而不知止者，咎不在墙与阱也。时亦如之。时之宜者，康庄平地；时之不宜，岩墙陷阱。何择何从？贵乎能通。通则远其害，受其利，行于善，止于恶，以长保其道，正其性命，保合太和，则前之所谓乾惕者也。故变通者以天道之变，示人道之通。通与变皆道也，皆易之用也。日月运行不息，有朝夕明晦之分，有冬夏寒暖之异者，天也。而人因之以定其时，此人之时，合天之时，以天之象，合乎人之象，易之所谓，即在于是。故法象不空悬也，变通有实用也。知之者圣人也，圣人则之，非为己也，将以牖世。言如天之生物，不自私也；地之载物，不自吝也。故易道以人道为重。天地之道，垂而不用；人之道，用而不穷。故三才之称，备于卦之六爻，六爻之极，天人之道备矣。天以神启人，人以物明天。此法象之必因物者，因人明天。人则有而不知无，物则知而不有，此虚实之异也。神在虚实之间，为之导焉。如图书者，物之显，而数则神之所示；如蓍龟者，物之用，而灵则神之功。明图书之数，知蓍龟之用，则为圣人耳。天垂象者，曰日月为之纪，星辰为之列，风云为之动，寒暑为之用，皆因天时，及于物，显诸数，统名之法象。故曰悬象著明，莫大乎日月，谓日月之象，在其明也。明生于日，而备于月星。月星之明，即日之明，在卦为离，如火地晋，为明出地上，地火明夷，为明入地中。可见天之明以日明，易之明以离明。乾为天，而乾非有明也。天以日明，此后天离代乾由来，离犹乾也。合其时位之坎，乃成日月代理之象，故明兼日月言。月则象星之一也，月又近于地，比星之明大，是夜间之月，有如昼之日，不过有热与无热异耳。离为火，故日有热；坎为水，故月无热。无热则无生化之功。此月之明，不关乎四时寒暑，而万物生长收藏，不随月之圆缺朔晦。可见天之明独日著其功，月则唯有代明之力。代明者，人亦能之，如灯烛之光，时至今日，更用电火之照，其明于暗，功较月或过焉。而在古昔，则以月为夜明之最著者，惜有朔望之分，圆缺之别，不克如日之永不暗也。然月之圆缺亏盈，亦有因于人与物者，如海之潮汐、人之血脉、鱼之聚散、花木之疏密，皆随月而生其异同。此则明之用也。明有其力，如灯之光，亦有力在。设风袭之，则失其力；物障之，则失其明。如日月之食，及云雾之蔽，烟霾之隔，皆阻其明而失其力，是变象也。变与常反，此所谓悬象著明，指其常者。如卦之既未济、晋、明夷，其最著者。既济离在坎下，成其蒸腾之用；未济火在水上，成其交济之功；晋以日升地面，见其光明之景；明夷日入地中，成为晦昧之象。此时之所异，明亦随之。故天象之于时，为常变之所本，不得执其常而忘其变，更不可骇其变而失其常。此法象云者，必有法度以成其象耳。卦爻者，法象也，而亦寓常变之形，一移易间，常者变矣。此泰与否为反类也。泰否皆一乾一坤，而上下殊，其象乃反。诸卦多如此，故以卦象日月。正如人在地上视日月，日月之升，人见其明；日月之坠，人见其暗。日月未改，而其形有殊，则地上之人有向背之异也。向背也，远近也，皆不类，则执不类以为日月，又恶知日月哉？故变者贵乎通也，则变变亦常矣。此时用之所先，四时也，12时也，皆不同，则其成用自别。然为时故多变，而为天者有常。朝夕虽不同，而今犹昨也；春冬虽不一，而后犹前也。此君子通变之有道矣。观日月之明，知昼夜之有异，验日月之力，知近远之各殊。此悬象之可贵，而在人之能会通耳。崇高莫大乎富贵，此语至关重要。人以为富贵之人，崇高于众，为人所仰望，此世俗势利之见耳。岂易之所谓哉？此所称富贵者，富指大业，贵指盛德，即后文富有之谓大业，日新之谓盛德，盛德大业至矣哉所称。既名盛德，则其贵已达乎天爵，而非人间禄位可知。既已称为大业，则其富已备有万类，而非人世财产可知。盖位者德之所寄，有位必有德，无德而有位，此窃天之命，为害必大。故位非贵，德乃贵。贵德以为仁，行仁以立身，此天道也。易亦如之。有财者必有用，无用而有财，是贼物以利，为殃已多。故财非富，用乃富。此一节与后文天地之大德曰生一节正相表里。守位以仁，天地之生机所存也；聚人以财，天地之利用所在也。故称为崇高。此义见于泰与同人、大有、大畜数卦。泰之财成，同人之于野，及大有之丰于物，大畜之裕于德，皆明天之以位贵人，为其能仁民也；天之以物富人，为其育物也。操天地生成之权，握人物发育之柄，则其崇高，孰与比哉？故辞特揭出之，则以富贵者福也，天所与也。天与之者，将以代天而大其生生之德，共物而成息息之功也。生生不已者，天之正；息息相通者，物之利。此富贵之所能为，非富贵则有志未逮。故豫卦见其志，无妄明其义。豫之奋豫，而重制礼作乐，以有位也。非有其位，不得议礼，不得成乐。中庸已言及之，而尤重在德。有德始称其位，而称贵。贵以位为表，以德为内，内之不充，表将奚存？无妄之物与，而重在因利制宜，与泰之辅相天地之宜正一义。有物则有利，有利则有用，用与民同，利与物共。不私其财，则财皆生利；不私其利，则利尽合义。利用及于万物，物亦同成，此成物之智也。义见于中庸。成己之仁，而后贵；成物之智，而后富。富贵之名，乃孚于崇高之誉，非谓徒居高位为贵，徒有财物为富也。且夫天下之所以运者，有其动力，或曰势焉。所以推行之以无限，进展之以至速，其力为何？曰位与财。位者在上，命之以顺，如风偃草；财者厚积，散之以方，如水行舟。以圣人不轻视之也。有位以先众，则天下从之；有财以养民，则万事举焉。故位之贵，贵在能令；有财之富，富在能用。守位不失者，必有恒德；守财勿散者，必有吝心。恒德为德之大者，吝心为害之先机。故吝于财者，亦必吝于德；吝于德者，虽有成也，徒益其咎，则悖夫易之道也。贵而有德，则能下人；富而善用，则能成物。此一往一复，恰相应也。尊者以自卑，积者以自散，乃孚道用，合天时者也。天之寒极而自春，暑盛而自秋，以成其平，此能散其积也。道以虚玄而在于日用，深微而通乎人情，此高而能下者也。易之微旨，正示此理。天之生物，非为人利，而人因之成利。此人道合天之德，而克充其用也。然必自圣人始。圣人为人中之灵，其性不违天，情不悖性，命不戾数，行不贼命，心常清明，志永宁定。故顺乎天而无畏，乐乎道而无求，行乎中庸而自深远，通乎常变而守其极。故取物之则，以为人之用，因物之利以成器。物有其利，而人用之；物具其利，而人器使之。此人与天地齐，圣人之行也。圣人非必富贵也，而富贵应属乎圣人。盖非圣人无以成富贵之名，非富贵无以广圣人之德。古之逸士，固多淡泊名利，遁隐草木，不求闻达，与物浮沉，其甚者，恐富贵之污己，去之务速；防势位之败德，避之务远。为圣固同，而其为德则异。以其昧于天道成生之德，囿于遗世独善之说，自趋于寂灭而忘人，徒了其生死而小道。斯非易之所称圣人。易之圣人，分为大人君子。德位并至者大人也，有德而位不逮者君子也。此所称圣人该二者，而多属有位之大人。有所作为以为后世师，有所建树以为天下法。不以难而自画，不以苦而自休，则天之生生不穷，日月之旦夕恒明，星辰之终古经空，四时之历岁迭迁，寒暄温凉如其时，风雨霜雪如其令，无为而无不为。故人物生焉，滋息繁育，振古如斯而无绝焉。此天之心，圣人亦以为心；天之功，圣人亦以为行。故有天生之物，则知其德而备之，以致其用，览于物之灵，而通其神，取其象以成易，取物之利，以为天下利。本物之用，以成吾人之用。天不虚其生物之心，地不废其育物之力，人则不负天地生育之功，及物之生长化育之性，而后人以致其德业，物以达其利用。此圣人之为圣也。圣人而富贵，斯不悖崇高之号、大哉之赞矣。圣人之德同于天地，功合于日月，用尽于万物，利普于天下后世。此自易教见之，而其为易，非徒画卦置爻系辞命名已也。必有其实用昭于众，有其大业明于物，有制作文物采于天下，有政教礼乐垂于后世。斯推易之道，及易之用，仿于卦爻，拟于名辞，而后择其所为，抵于有成。此后文述庖牺氏制作全章所指者，莫非圣人以易成用，以象成器，以卦爻成利者也。故彼处备物致用，立成器，立字下应脱有一象字，言立卦象以成器之形，如火风鼎，取鼎卦之象，成鼎之器，而以为烹饪之利是也。其他各卦立象成器，大都类是，又不独成器为利已也，更推而成用，致为事功，如水风井，因井卦象水在木上，以为汲水之器，且因汲灌之利，民众同集，又推为市务之用，以便民交易之行，增民生养之利。此事功与器物同其利，皆圣人取易卦爻之象，参诸天地生成之德，万物生化之情，而尽其用，致其利者。圣人之于民物，其功德莫与大矣。然圣人不自为功，不自为大，而立其制于卦焉，启其义于名辞焉。此易之成，必圣人在位者。盖天下之物众，美利无尽，用亦无尽，就物以兴利以备用，或有难尽，故必设象以总括之。有一象足该万物万事之形情，足容万物万事之利用，唯卦爻名辞揭其类而已。凡此类者，皆可通而一之，不畏其繁多，不虞其复杂，不惮其幽邃，不计其巨细远近，苟以象衡之，无不触类旁通。此所谓易简之道者，即在以一御万，以寡包多，引而伸之，有不尽矣。故继之曰：深赜索隐，钩深致远，以定天下之吉凶，成天下之亹亹者，云云，皆述圣人之于易，将以网罗天下事物，提挈人物德业，凡有名有形，有生有成，及一切作为行止，利害祸福，无不以易治之，而其所依则蓍龟也。蓍龟亦神物，天生之以为圣人用。圣人通天之神，明物之灵，而后致之于用，此易之所本，而卜筮之术所由兴也。卜筮固非易之大用，古人则有赖焉：以决疑，以择行，以立德达道，以治事立功。故卜筮者，易之示民以神道断人事者也。所谓探赜索隐者，亦基乎此。赜者繁琐纷纭之谓，隐者玄微奥妙之谓。探之以达于一，索之以及于明。神者微而人则显，事者杂而道则一。一与显得，则天下之理尽矣。即以蓍龟之灵，卜筮之术，足以探之索之。是人之灵有资于物，人之智慧有合于神明，微之显，繁之一，斯易之道也。而钩深致远，亦犹此意。深者不可测，远者不易达。幽邃谓之深，辽阔谓之远。而钩者钩稽，如以钩钓鱼，鱼处深渊，人不得而捕之，则赖钩钓以出之。钩之如悬物之具，举其端领，则纷杂皆成条理矣。致者送而达之，来而近之，如运物于异地，移器于他处，必有以致之。故致者自此至彼，由远而近之谓也。大学致知致字与此同义。致犹至也，而必有所藉，谓非自至也。自至曰至，待于力曰致，人物之力，至其未至曰致。致远犹达远，言使近者达于辽远，无所阻也。钩深则不显者亦呈，致远则不近者亦至，必有所依。依于易，依于蓍龟，易启其道，蓍龟示其方，人与物合其智力而已。惟何以必探赜索隐，钩深致远？盖将以明事物之宜否，与行止之吉凶，而成其德业耳。故下继三句，即言易之所重。仍与第一节吉凶生大业相应，大业生于吉凶，则吉凶必有所定。吉凶既贵先定，则所以备为定吉凶之蓍龟尚矣。蓍龟之功，足以探赜索隐，钩深致远，为能以物明神，以灵喻事，即显其不显，明其不明，达其不达，成其未成。而神用之所示，即圣人德业之所著，皆有赖于易，有待于蓍龟。是蓍龟者，亦易之大用所存，而为易言数之本源，与河图洛书有同重也。下所谓亹亹者，亹亹二字之义，即委曲尽致。此古人常用之辞，如诗亹亹文王，委婉曲折，无不周到，从容绵密，无不契合之象。盖天下事物多矣，各有其情性，各具其功用，各极其繁杂幽深之态，各别其生化动变之形，有不可遽知，不得骤明，不能尽悉，不堪概举者，唯易能明之知之，悉之举之，为其有蓍龟以达其情，抉其奥，搜剔其毫末，陈列其端绪，为其能探颐索隐，钩深致远也。谓其能委曲于事理之间，婉转于物情之内，而得示其利害，辨其祸福，以定其吉凶，俾成其德业也。故蓍龟之用大矣，而不依圣人之知能，而必本易道之简易，而必合乎天，契乎神，致其灵于物，昭其理与数者，此易之象，包夫数器，行以利用，通乎天道，合乎神明，而自圣人取法为始。法则虽起于天地，规范虽存于图书蓍龟，而取以为用，因以为例，则圣人也。故亹亹者物也，亦人也，神也，亦数与理也。文王有其不已之德，易道有其不息之功，故皆以亹为称。斯古人命辞之微旨也。蓍与龟皆天生神物，而特具灵性，虽物也，而通乎神。人之欲通神者，必藉之以探天之数，知神所示，明人之命，知时所合。故蓍之用见于筮，龟之用见于卜。卜筮者，人与物合其灵，以接于神之气也。蓍草生而有文，自成其数，如图书然，故亦图书之续也。龟本灵畜，遇水元龟，洛书之所显，而其为类非止元龟。凡天下之龟，皆有其灵性，著其神兆。就龟而观之，则得其所示之机；炙龟而卜之，则明于所应之数。故易之道，必以蓍龟而后大其用，为物以数告人，而能契于卦爻也。揲蓍之法已见后，不赘。而关乎蓍卜各术，世有传者，由来久矣，非仅龟之灵耳。以人之诚，托物之灵，通神之德，三者为一，则天命如绘，天数如列，一切可指诸掌上。盖诚在人，诚则明，至诚之道，可以前知。所谓见乎蓍龟者，诚之著也。诚则一，一则神，神则无不知，无不能，此人性之所存。真知必依诚而后显，不诚则蔽于物，障于事，发于七情，徇于六欲，而莫能致其一，则不灵，不与神通，不达于物，不感于数与理，不顺乎性与命，则气先逆，气逆则灵明已薄，知觉已乱，则心失其宰，而外见诸形。故曰诚于中，形于外。外形者，善则显其善，恶则显其恶。五官百骸四体，皆有其为，斯谓之象。气象恒相应也，气正则象安详，气乱则象昏塞。中外之相及也如此。故圣人先固其中而立其诚。诚中一也，由体言曰中，由德言曰诚。故诚者，生之终始。始于诚者，天也；终于诚者，人也。人皆有其始，而鲜克有终，则圣人教之，使复其性，而归于诚，则明道为亟。明道者，先明数；明数者，先格物。物格而后知至，此知字合精粗表里言。故通神之前知，知之至也。佛谓之神通，即《论语》知命、耳顺、从心所欲是也，皆慧也，灵也，不诚则不能至焉。故圣人述易，以蓍龟补人之知，匡人之不逮，藉物之灵以益人，施神之德以解惑，则易之卜筮尚矣。蓍龟之用，皆易之所属，而以明乎数，知乎著者也。易之象卦爻，亦为明数之时，而不可尽天之道，则有待乎蓍龟。蓍之取数，非如卦爻，故别有揲蓍之法，而取象于岁。周天之数360，岁之为日，亦360余，是岁之数，即周天之数，以日周行天一度也。周者圆周，天形圆，故包一切。地之为象则非圆，虽在天中，有若卵黄，为形圆而非真圆如天也。盖其成用有缺，则其为数不圆。圆则无缺，如月之望圆也，而前后皆缺。月之体固圆，为明则有圆缺之异。地之用亦然，为体若圆，为德则方。方者本乎洛书，四隅四正，为方者八，故曰天圆地方。方亦非四方也，如洛书八方，又如方形之器者六面，其数皆偶。天圆有奇，故周岁之日，三百又六旬又五日有奇，而合之夏历，则有闰也。蓍之法乎天，故曰蓍之德，圆而神。卦之法乎地，故曰卦之德，方以知。此蓍与卦之用，一圆一方，一神一知，互相因也。合之乃得天地之全数矣。不曰数或体，而曰德者，正以其为象耳。象则非其物，而卦之象地，无以用言，地体不可量也，地数不可得也。故以卦象其德，而自成方。此地方之说所本也。方也者，以方定宜，以为民用，则水陆之异，南北之殊，高下之分，气候既差，地用自别，形势既异，数理亦分。故圆者得其浑然统名，方者综其个别属名。此蓍之数圆而神也，卦之数方以知也。神也者贵乎通，知也者贵乎悉。蓍合乎神，故达天德；卦合乎知，故明地利。天高不可及，所达惟其神，而统称之。地卑可遍历，所知可尽其方宜，辨其生物，而悉明之。此其异耳。神以取无形，知以察有质；神以通微，知以契显；神以尽形上之道，知以及形下之器。故一神一知，天地之道备矣。此蓍龟之用，与易之道相倚相成，不可缺一者也。易以爻成卦，而卦爻各有其用，合则卦之用，分则爻之用。爻虽分而分中有合，则时位之所关，主客之所别，来往之道之所变，消息之数之所明也。故六爻有其义焉。义者与德同而不同，德者同名，义者异类。故卦曰德，爻曰义，义犹利也。用之宜曰利，理之宜曰义。此理数异名，理曰义与利，用一也。六爻自初始至上终，终始之外，为位者四，为时者三。时三位四，乃爻之要义。位体乎地，故偶；时本乎天，故奇。非仅指三四两爻言也。凡六爻皆有时三位四之辨，而其实用则自二至五爻，三五同功，二四同用，一奇一偶，而三五合亦偶也。故位多于时，时以去来今分其序，位以上下左右分其别。上下或亦称前后，且曰上下横前后竖，其实一也。时位相随，方宜以辨；时位相失，利害以明。故得之者刚柔协和，失之者阴阳乖戾，为先后天不同也，主客往来不一也，升降消长不类也。而爻皆有以象之，象其用耳。象其用舍之所宜否，而定其进退行止，示其吉凶悔吝。故曰六爻之义易以贡。此易字与前简易易字有别，言包简易变易，而重在明其变耳。变则无常，无常则难明。而文爻有以明之，明之者贡之也，贡犹公也，公诸大众，明告之也。古者献纳曰贡，赋税曰贡，皆以己公诸上之义。六爻以所有时位，明示其利害，以公告于卜筮者而无隐。此则易之所以通神明，天以示人，有必资于爻者也。六爻初上无位，故人不及。自二至五，人道始终；三四中爻，人道表里，刚柔消息，于此见焉。故察其所占，观其所处，立其所因，则行止进退之道毕矣。盖数附于爻，气存于象，理寓于上下，用维于时位，卜得其一，则知其余。故曰易以贡。言自下而上，自近而远，自卑而高，如贡也。而各尽其变，变而不违于爻，不戾于象，不失于时位，则贡者得其利，有其功，大其德也。如国以贡而富足，民以贡而安和也。本乎自然，出于本心，则无怨无恶，聚之以道，取之以度，则可大可久。此六爻之用不匮，而全卦之德无穷。卦以爻成，爻以卦聚，如民与君，如仆与主，各尽其职，各守其位，则卦爻皆适乎道矣。宗主附注：法象二字，最为精要。凡有象可观皆象也，而非法象。法者有定有则，永久不易，有纪有度，可以稽计者也。如人间法律，有一定规范，使人皆能知之守之，遵行之也。故法象自天地为始，举凡天之所属，地之所有，如日月星辰，风云雨露，山川草木，禽兽虫鱼，亦皆有象可纪，有数量可稽，而附于天与地。是天地者，法象最大者也。然既曰法象，自非以其象贵，而在因其象以为吾人法则。何在？在于易。易之取法何用？用以明道数。道数者，大之弥于六合，小之藏诸一心，以人物之身，而有性有命有形，皆法象也。皆仿于天地，适于阴阳，合于鬼神，通于上下，故心为之宰，身为之府。心身者，犹天地包罗万有也。五官百体，气血精神，无非心身统之。易以人道为主，则取法天地，以明人生。天地分于太一，人生分于太极，一也。阴阳者，生活之总纽，而大细无不有之，则犹天地之有日月山水也。气之所行，形亦见焉；数之所附，命亦寄焉；性之所存，道亦寓焉。故道者通天人，性者达鬼神，行与言者则该夫理，体与用者及其数。数也者，与生俱生，一定而难易。然气有以改，数亦变焉，则由亲乎上与亲乎下有别也。天地即二气所结，轻清者上升，重浊者下沉，则以善与恶为辨。此分阴分阳之喻也。阴恶而阳善，故上下异其趋，而归宿异其位。归者如水就下，恒易动于恶而趋于阴。唯有圣智之士，知性之宜高，道之贵上，则逆行之，逆则为返归，言返其归趋之道也。故曰易逆数也。既逆其行，亦逆其数，逆则超乎数，而达于无生之身。此仙佛之界，必由修致之。易之逆数，自其象见之，即一卦六爻，不自上始，而自下始，由下以上，越进越高，此为反天道之行，而以求适于性命之真也。物之为用，人用之也，而用有其利，知其利者为圣人。故重在圣人之能发明，以为天下后世利耳。如上古穴居野安，有巢氏始发明巢居之制，则仿于鸟而利用木枝。上古茹毛饮血，生食诸物，燧人氏始发明取火，则因木生火，而得熟食及取暄之利。后稷教民稼穑，始有五谷。黄帝教民宫室衣裳，始得安居蔽体。神农尝百草，始知药物。岐伯论病理，始知医方。皆所谓备物致用，立象成器，以为天下利者，而皆先得之于易，后文亦已详述其原本矣。此圣人之智能，而取法乎天地，因利于物者，故德业日大，富贵日隆。富贵德业一也。故位之所瞻仰崇高，如日月经天，山岳峙地，巍巍乎莫与并矣。故易取象于卦，艮为山，兑为泽，天地定位之后，即继以山泽通气。通气者，通天地之气，以成生化之用。艮一阳在巅，是天之气下降而为山；兑一阴在上，是地之气上升而为泽。山泽者，富贵之所出，物之所畜藏也。故山天大畜，泽地萃，畜则物畜，萃则物聚，皆富贵之具。而为易卦取法乎天地山泽之利者。天地主其生成，山泽成其发育，则物之用不可尽，利不可穷。故泽无水曰困，山有火曰旅，是毁其畜聚，而败其物之利，失其物之用也。故备物者，天地自然之功，而致用则圣人之力也。立象成器，圣人因易卦之制，而为天下利，则人类之福也。故本节所讲，皆推本圣人法则天地，利用万物，以易卦示人，而明教天下后世者也。宣圣所讲微旨，自易揭出道之本体，世人始知道之为道，并非模糊惝恍，莫可究诘之物。此实中国言道最初最精之话，与老氏所说互相表里。老氏称道曰无名强名，正是由无入有之纽，亦即由太极而两仪之象。太极无也，两仪则有矣。有其气而后有其数，有其名而后有其形，故一阴一阳，气也亦数也，名也亦形也。而后为妙不在气数形名，而在一道字。以名之两仪，名之阴阳，皆有偏颇之弊，唯以道名之，则通贯上下，挈提万有，会合神形，推运一切，无不可也。故道者发于太极，至于无尽，日用寻常不能外，精微奥妙不能分。大之包天地而有余，小之入无间而有隙，以其名之顺乎理数，行之达乎天地也。而其用于人也，有修持之谓焉，有行止之谓焉，有处世接物之楷模，有成仙证佛之阶梯，则视其人之所遵行，所彻悟，所抵止，所成就，而异焉。故言道万端，而寻源则一。一者何？一阴一阳而已。阴之与阳，已为后天既分之后，非复先天未动之时，故人物之生，必自阴阳交合始，合则生，离则死。则阴与阳者不得孤立，不得独行，而何以修炼之士，成功之日，不复有阴阳之分？此非阴阳之孤独也，亦非其分离，则为功夫火候化而一之也。虽化而一，仍有其原质，如化学之物，虽已变为第三种，而其原有之物，仍不得失其一。故化合之功，即修道之喻，修持之妙，即由有还无，由二返一之象。此即以出者入之，去者归之而已。阴阳自太极分，其成也，仍归于太极。故曰道者返本复始者也。夫道既以精粗巨细通乎一切，则凡有者，举不能离道以生以存，以育以成。此中庸所谓道也者，不可须臾离也。而推之于人，则自生始，与生俱生，生之所有，即道之所附。然道无定行，无定形，易特申之曰：继之者善也，成之者性也。此二句即足代表道之定行定形。行谓之善，形谓之性，性也善也道也，三者一也，而亦分为前后三段。即初名曰道，中名曰善，终名曰性。此三段乃人之一生，始终具备，不得或失。失则失其生矣。失其生者，失其命也。故中庸曰：天命之谓性。性命与生，皆自天赋。而天者，该神形气数，为之主宰者也。非如天地之天，天地之天，指上之苍苍者。此之谓天，发于无形，统乎有形，包诸生成，主其育养，而直通于人心。凡心之动，天即感焉。此神之所照也，理之所应也，数之所孚，命之所立，莫不由天。易不称天者，以有太极代之也。太极太一，天之至尊，神之至崇，生成变化，莫不主之。故有生者，莫不自此出。气也而有非气之属，数也而有非数之类，名也而有无名之名，形也而有无形之形。斯造化之至神，宇宙之至精也。于人亦应之于心，通之于性，命之于善。第3章总述全章大旨。故易之三句，实以人为准则焉，举人足以概括万物矣。人为万物之灵者，以其神能通天，性能合道，善能制数而已。故举人凡天命之生者，皆可由是推之。宣圣讲义。此章为阐明天人性道之奥，及人天修养之要。应自一阴一阳之谓道起，下至成之者性也。其下将后文成性存存道义之门移来，为第1节。皆明性道本始，有合于易者也。其后应将天地之大德曰生一节，接作第2节。最后则仁者见之谓之仁等语。俟顺讲至此，再予核定。以道与性有名而无形，形在于德，德有四，以仁为首，仁礼义信，达夫四德之德，通夫人生之心。而在易则以位为主，时为用，物以为利，人以生财，皆本末一贯者也。而又分内外两大类，即中庸成己仁也，成物智也，数语所本。在易不言智，称之为用。显诸仁，藏诸用。用也者，智也。智藏而不凌，则民德归厚。故不讳言利而讳言智，中庸揭出智字，以申述易辞不尽之意。所谓智者，仁之效也。有仁始有智，仁不见，无以智称。是圣人虑后世徒逞聪明，好行奸巧，以欺民罔物，致天下纷争，而莫知所届。故老氏曰：大智若愚。智而若愚，足见智之宜藏矣。藏者为修持秘诀，与前讲逆字有异曲同工之效。盖藏为退休，为隐遁。如文中圣人以此洗心，退藏于密，正示藏之要者。书曰：夙夜基命宥密，亦退藏之事。不独隐居独善所贵，即秉国钧，理万机，正位乘时，亦必有退藏之道。诚以一动一静，天地之枢机；一进一退，位时之橐龠。有其一必存其二。此即一阴一阳之谓道耳。显之与藏，仁之与智，相环成抱，永不远离。故智者无为，无为而无不为，无为见其藏，有为见其显。斯道也，自古圣授人心法，有如尧舜心传，昭垂万世，不得易也。而二者合之为中，即太极也。中者包动静，赅显藏，备仁智者也。故执中无偏，则显，道也，藏亦道也；仁，德也，智亦德也。在人为性，在身为心，在物为情，在妙为神，皆合此二者以成之。上圣下愚，异也，而身性同；刚强柔懦，异也，而心情同。为自天命无或加减也。能明此，自明天道性命之学矣。易虽始自太极，太极不见其用，必至动而分阳阴。两仪既判，德用乃彰。故在周易言道，必自阴阳始。周易为继以前各易，推演其变，故略体而重用，先有名而后无名。盖阴与阳者，以天地为之表率。阴阳而在易则为乾坤，乾阳而坤阴。卦自乾坤始，则乾坤以上，虽易所包举，然不得不溯乾坤由来，更不得不明天地法象。天地既定，乾坤陈列，则所谓生成变化，皆自此分别繁衍。此所谓道也。道犹路也，犹木之干，草之根，有所始，有所终，而共达其生存之道，舍此不克也。故述天地间万物万事，皆以道范之。如人之有行，必由路也。路有来去，道有阴阳，一也。而兹所谓道者，故从圣人谓所生所成所变化之路，却直探其源，尽求其本。为易之为义，故以易喻难，以一明众，通其原本。故自异而一，则所生成虽不可及，所变化虽不可知，而采之于初，索之于始，则不过一阴一阳而已。此两一字，一则示其本，一则明其量。本始之一，即自二以下皆一所出；分量之一，即两者等量齐观，无多寡轻重也。故两一字含有深意。不然，胡不曰阴阳之谓道哉？明阴与阳不孤生，不独成，不自变化，必与其一合，而后著其功用焉，则一之所尚矣。一之与一，合而为二，奇而成偶。如人之男女，物之雌雄，原相匹配而克协合。苟有多寡则不合，有轻重则不匹。以分量为数之本，数始于一，而推之无尽，知其一则知其余。自太极生两仪，以见天地有其氤氲之气，人物含其孕育之情，不可苟也。而天地好生，人物重续，皆自然之妙，不得强也。人物为延其宗姓，繁其族类，以求生存永久者，皆气盛而数至，理备而情同，故名之道。言其不变也。道之不变，其用则日变。惟不变方为道，变方为情。人之有生，亦本是例，故此道字，谓之天地之道，谓之人道亦可，以其无差殊也。一阴与一阳，日行而不止，相抱而不离，则生成越多，变化越广，以其终不背夫是义也。背则害之矣。何以先阴而后阳乎？此寻究生成之源，必自阴为载育，如人物必抵于地，而后能生成变化。故初生之时，阴在阳先，阴先非尊之也。以太极之动，阳自分为阴，其先元阳静也。动则阴出，非阴以涵育之，则阳越动越飞，孤高独拔，不得与阴偶，则不生不成不变化。此河图之数，天一生水，必得地六成之。无成则生亦徒生，先不能生乎？故天一地六，地二天七，以下五行之生成，亦即此一阴一阳之匹配孕育也。而数有大小者，序也，非量也。以生者在五之前，成者在五之后，或以为有多寡轻重焉。然天地因以定其上下位矣。天先地后，亦序也。此阴先阳后，亦序也。男女雌雄，各有其位，明其分，别其尊卑，而不得谓之尊阴抑阳者，易道重阳，不以此分其分位也。一阴一阳，初生之机，以后生成，皆如此出。推演日繁，生化日极，天地无为，人物自分，合为太和，立以中极，顺逆来返，皆循是律，故名曰道，永不变易。背道之生，生亦同灭，生生不穷，息息相及，此天地造化之行，而人物繁庶之机也。故太极者，道之本体，初无何相，精明浑圆，精气惝恍，有动则分，有静则常，如轮之转，乃运万象，由无入有，自简而众，一阴一阳，互神其用。道本无名，名其所动，以人为则，乃得生成之正者。父母构精，生育以定，有阳以翕之，有阴以辟之，两者相助，斯见所为。背夫是例，逆天违性，善恶之分，性情有正，故名道非徒名也，习亦有所成也。卦爻之合，始于乾坤，生成变化，包夫阳阴，此人道之本，物情之根。细释辞旨者见其精矣。第1节，一阴一阳之谓道，继之者善也，成之者性也。成性存存，道义之门。宣圣讲义。按此系今本上篇第5章前三句，与第7章末二句。一阴一阳，道之大则，而道无名，无形，无行。名之道者，以其有是道耳。欲知其形，欲得其行，必求于德。德自道生，如物之有功用也。德可验诸行，征诸事，以明其所为所成。故曰继之者善也。此善字，德之总名。凡德皆自善生，仁义礼信，善之一也，亦德之一部，而仁为之首。然仁者即善之见于外而出者其用，存于中而先立其体，故仁善一也，而有大小之分焉。道之著也见其善，藏也归于中。大学止至善，即执中也。中与善一体而异名，则一体用也。而何以谓之继？则明夫所自之义。道原善而人不能见其善，必待善已成形，方克知其为善。则太极既动，阴阳已分，道行既昭，善恶已判。有善则有恶，亦即有阳则有阴。阳善而阴近于恶，反不得不用之以相成。恶者成善之具，无恶不见其善也。而易为人道立则，不敢干于恶，唯求于善。故道之推演，或不免于恶，而人之明道，则必止于善。此大学之教，实本易此节继字来，言继道者善而已。虽道不偏废阴阳，而人必就正于善。善以近阳，为溯其本始，原如是也。盖太极未动，纯乎元阳，初无阴也。则人之志于道者，亦必本太极之未动，保元阳之永存，则唯善以明其行。有善则恶亦与俱化矣。善恶皆泯，阴阳复同，是由众而一，由初而成，仍太极之象，亦中之本象也。中庸所谓喜怒哀乐之未发谓之中，则即此善字之境。寻常善字，均与恶对举，唯此善字，纯善也，即大学之至善，至善尚何恶哉？故纯阳无阴，纯善无恶，此不易之理。然何以仍取与恶对之善为名哉？此后世争论性善性恶之症结，为不知先天无名，有名则当从其善者名之，绝无以恶名者。且此中尚有精微之旨，前讲性善时亦曾提及，兹更详述之。气也，数也，物也，凡有人体，如阴与阳、奇与偶之类，分则各存其名，合则独存其一。所谓一也，仍本太极之初，两仪未判之象。故阳与阴合仍为阳，奇与偶合仍为奇，为其一纯包其二也。故善恶既合者，所存唯善，不得以恶名之也。至易喻者，唯数为最。如一合二为三，奇也；三合四为七，奇也。是即阳能统阴，善能盖恶，而实生生不易之理，以阴原自阳出也。阳与阴并行者，后天也；善与恶并存者，人情也。而先天独阳，性道独善，故善为道之大则，不得以恶混之。道至清净，原非恶所能羼。而此处继之者善，则推原本始之行，由道以下则为继，由行以返则为成。继者直接而来，中间无物。如曰道者善也，至其反归，则可曰善者道也。道之与善，如母子，如根枝，相连相续，共见其用也。故继道之名曰善。遵善以行，执善而止，即在道矣，岂有他奥妙哉？而纯善之成，必自超越善恶之上，以不得复有些须恶念也。一念之动，直如太极之生两仪，善恶均备。若纯乎至善，则念念皆善，不独无恶，亦不复知有恶；不独不知有恶，亦不知有善矣。故世执于善恶者，皆形而下之事，不足语于道也。道本自然，唯天则之，天何善恶哉？故继之者善一句，实圣人明之，以教人知所本始耳。人生本始，莫外于道，而分于道以存于人者，性也。性与善亦同体，性无不善，而善之所见，正性之所成。佛以明心见性为教，见其善而已。善之不渝，性亦不失，故曰成之者性也。古成诚二字通用，成性者诚也。诚言其中无物，而所谓诚之，即成道也。继道以善，成道以性，此人道本末始终，由生而终，在此三语，亦儒教教义所本。中庸将性字加于道上，乃为人修道言，以人道为重耳。若就一切人物言，应以本节次序为则。盖有道则有善，有善则有性。苟反而还之，则明性所以成道，止善所以见性。三者一以贯之，而有终始来去之别。自道生者不独人也，其生或难免于恶，则其性或难成于道，为其禀赋有殊，情事不一。此圣人设易明教，必以道为归，善为行，性为生。此成之者，成道也，成人成身也，成物也，皆包举焉。为其率天道，发于善也。此义中庸言之甚详，如成己仁也一节，皆推论此旨。为成者非成己而已，必达于成性，达于成道。性道者无物我之界，人己之殊，唯有仁智之分，内外之别。果成矣，人无不成，物无不成，仁智斯至，内外故成，此推性之本德也。性之本德为何？善也。止善以明性，立德以明道，则人道毕矣。成性成字，仍作成，以承上成之者性也来。虽古通用，原赅诚字义。如中庸：诚者自成也，诚者不独成己而已，所以成物也，皆同属一义。成即诚也，不诚不得谓之成，既诚未有不成，欲其成，舍诚莫由。故字作成，义仍兼诚，非二解也。以道言，为溯始之称；以性言，为归还之号。为性在人，与生俱生固矣，而能以其受者仍归之，以其始者终成之，则鲜矣。故郑重申之曰：成之者性也。言率性以反于道，方谓之道，方谓之成。而成必由诚，不诚何成？故道为统名，善为其行，性为其成，亦其始终之名。始自生言，受性于天，即道也，即一阴一阳之交合平匀，而得其中体也。继之者善，即有生以后，必遵之行，必由之道。善亦道之别名，亦即中之别称。大学止至善，即中庸也。执中用中，皆止善也，皆遵道而行，顺生以育者。故道在行谓之善，在成谓之性，亦谓之成性或成道。成性者就一己言，成道者就一切言。成性也，成道也，一成无不成。故内而成己，外而成物，莫不备善，非有殊途。成道既属之人，且贵诸性，则人之可贵，性之宜宝，不待言矣。而必法夫阴与阳之和，和则得其中矣。喜怒哀乐，七情六欲，阴阳之偏胜也。不得其平，则不和；不和则不中，则违乎性，悖于道，将何成乎？为其不能诚也。诚之始自诚意。大学诚意章，首曰毋自欺，自欺悖于诚，为其失真也。真者天真，或曰性真，亦曰真气，亦曰元真，皆此真义所本。真意既失真，性亦离，真气不固，元气不保，将何成哉？故道家修持曰修真，成道曰成真，仙曰真人，天曰真境，即性道发源之地，天神主宰之都也。性谓之真，即曰身外天真物，唯性为真体，真即诚，故成真者，必无杂念，神志永定。所谓一也，中也，皆此象之别名。故自易言，阴阳分而又合，谓之生。自人言，阴阳既合而化于一，谓之成。总名之曰道耳。道之为道，固有不必皆善者。然此所谓非道之道。道之道，老氏曰道可道，非常道。足见道亦不尽为善。而此处则道合性言，则无不善者。盖道乃统名，性乃无形，皆不可见于外。可见者为其所发之德，所行之功。功德云者，即善之见也。善亦非皆欲见于外，内藏于心者，亦善也。而人未之知，不以善名，故必征诸行。行者，思之结果，行之善，思未有不善，而思之善，行则或未尽善。是以考道之善，必先视所行。此则通天地，贯日月，合岁时者，非独贵于人。天地之道无不善，日月之行无不善，岁时之序无不善。其有未善，非本源也，变也。变则非常态矣。如人疯狂，病之变也，非性之真，则不得执以为言。后人强执性恶或善恶混或半者，皆以变为常，以病为真，谬之甚矣。性固善，亦不必以善名之，以性无形无名，不得加以区别之词。如道有阴阳，其成也，阴阳化于一，复归于太极，则太极之象，有何阴阳之差别哉？然元气纯阳也，苟名太极，谓之阳或可；苟名性，谓之善或可。故执性善者，较性恶为贤。吾故曰性相近也，不加善恶之名。今易以成道为性，实以成之后，不能有善恶之分，唯在未成之先，则必称之为善耳。性为善，与易之扶阳抑阴，皆符于自然之道，非圣人故为之。故继道者善，体道者阳。道虽该阴阳，而生生不已者，阳之德也。无阳无生。春夏为阳，秋冬为阴，温和为阳，寒冷为阴。故生为阳，杀为阴。以杀为行，天下更何道之可言？以兵戎为争，人类更何生之可乐？故君子重仁义，轻征伐，先礼让，后争讼，皆顺易之扶阳抑阴，示性之至善无恶而已。性成为道之全，全始全终，全受全归，易固指人类言。但含灵之物皆然，以其行善而至诚也，守中而导和也，执一而还灵也。故其成也，亦为真体，无异于神。人之不善者，反为愧焉。人生有性，人未之见，亦未之辨，浑浑噩噩，茫昧生死，与物何异？与草木何殊？此则为顺数之类，道之下者也。道本有上下二途，后文所谓形而上者谓之道，形而下者谓之器。下者器之属也，其分在于形。故人物之生，有三重焉，曰性曰命日形。性至精，命介乎精粗之间，形则粗之属也。然形亦分三品，上焉者合乎性道，中焉者秉于命数，下焉者惟形而已。故形之具，为生之表见，而非生之本源。本源者性也，而必有命以御之。形之与命，不可须臾离，离则行尸走肉，徒有身而不知所以生，则废然木石而已。圣人尊生，则三者兼重，故一则率性，二则知命，三则践形。斯三者一贯之道，不可缺一，缺一则生不全，生不全将何以成道哉？故践形惟圣人能之，以其不悖夫形之生也。故此节曰成性存存。二存字之义，前已讲及，即一指命，一指形。存命则命能自立，存形则形克自全。全形之道，为道家所最重，而有偏于枯寂，不合于天性者。儒宗存形，自得见之，而始于孝，身体发肤，受之父母，不敢毁伤，即存形也。推之五官百体，何一非父母之遗？何一非天地所赋？则何处不宜爱护哉？故无尺寸之肤不养，即无尺寸之肤不爱，而其至重且大者，厥为精气神。尤以气为形之主宰，血为形之生源，二者关乎存形之诀，其说甚多，而以养气为彻始彻终功夫。盖气固则体强，气畅则血和，气足则精充，气凝则神定，此为养生存形者所必重也。儒家养气之诀亦传于道，而自农轩迄于尧舜禹汤文周之数圣者，莫不精于是道。故神形充实，精气焕发，享高年，乐其住，适其体。所谓无为之治，则由是推之治道也。无为者，道之虚静守一，与佛之真实不虚，其妙奥正同。惟虚能实，性静能真，惟一能大。故养生之道，必自养气始。内则合于性道，外则健其形骸，而必先诚于中。诚中者见于外，充实而有光辉，则外形俱备，神气自完，上通天神，下达物类，莫不成为一体。此一贯者也。余自养气有得，回也不寿，授之于参，参传诸伋，伋乃传授及轲。轲所谓善养浩然之气者，正指此也。而易本章之义，亦与轲所述者印证。所谓道义之门者，即轲所谓配义与道，无是馁矣。集义所生，义正则气自壮，义亡则气亦消。此消长之数，正与易之卦象同。阳消阴长，则气日邪；阴消阳长，则气日正。斯剥复二卦之所示也。剥之阳为仅存，故谓之剥，即气之日消也。复之阳愈见长，即气之日充也。而此阴阳消长之机，莫外乎道与数。道见于性，数见于命，合之则始足于形。形者性之所存，命之所附。无形无生，虽有性命，何与于人？盖人之有生，为有身也，而万物亦然。有身方谓之人或物。如无身，则神也鬼也，无形可扪，无质可验，虚玄缥缈，别有其界，而非世上之人物，则不得与人物通接。纵有灵焉，亦不得尽现其形。若无形而现形，是怪也妖也。将害于道，何益于人？故有生者必保其形，有身者必全其形。内经有保命全形一篇，即喻人类践形之术，所谓修道之第一事也。形之不全，神将焉托？命将奚立？性将胡明？故形为生之要器，虽非生之本，亦与生同重。气也，血也，肌肉皮肤筋骨，五官百骸，无一非形所属。设有一不全，即为身之残疾，是病也。病人非人类之常态，故有病必疗。神农黄帝发明医药，即为欲全其形，保其身，以延年益寿而已。故《易》首揭之，以明道之重生，生之重形。性也，命也，皆丽形以存以育，以长以久。成道者必自践形始，修道者必自全形起，而存形存命。所谓存存者，非徒存也，必自道义成。道义之门者，非谓成性存存为门，乃修道义由是出，如室之有门耳。门犹类也，道其统名，义则条目之一也。道义之门道字，与上一阴一阳之谓道道字略别。盖上道字，道之总称。此道字则指人道言。人道固不违于道，而与宇宙间之道有大小远近之分。人道者，人类必由之道，出于性，合乎命，存诸心，见之于行。故内而思维，外而行止，大而普及天下，细而成于一身，皆人道也。此《中庸》所谓率性之谓道者也。本章言道先于性，《中庸》言道后于性，微不同者，即一属天道，一属人道。《易》溯其源，故自道生性；《中庸》明其生，故由性明道。其实亦无多殊，如《大学》止至善善字，与本章善字亦微异。第二节，本章述道之总行，《大学》明道之归宿，有若始终本末，实则为善一也。善以行，自先善以成；善以始，自先善以终。苟有行成不一，始终不称者，非道也，亦非人道。君子无不慎终如始，行成若一者。自德言之，昭于外者固可称，藏于中者尤可贵。《诗》所谓不显惟德，及予怀明德，不大声以色，皆玄德也。玄德不昭，德之至矣。而人道则首重明德，故大学之道曰：在明明德。明德及于物，则至善止诸躬，二者一贯。《大学》为述求学次第，不得不自明德始。明德之成，乃为玄德。文王之至德，大舜之玄德，皆德之极，而无名无形，以复于道者也。德自道出，苟成道，何用德为？善之与性，亦犹是也。性之已成，何有善名？故有善名，性之未复于道耳。人道之崇义亦然。义者德之一，而与仁表里。天地先仁，人物兼及于义。此处不称仁者，以上之善字及道字尚包括之。且仁者成性之所贵，而义则践形之必先也。盖形包心情，形之为害，多属于情欲。情之不约，性固不充，而身先败，为欲之能害气血及百体也。约情之道，惟制之以义。义者，宜也，利也。乾卦曰：利以和义。又曰：利者，义之和也。即言义之宜于行，利于身，而合于情性也。义以制行，则喜怒不偏，哀乐有节，斯为行之利。因义以厚其养气之力，益其明德之功。故好义者有勇，见义不为，无勇也。义举能服众，义声能格非，义气能全德，义心能断欲。为其有勇有决，至毅至刚，不为物挠，不为情屈。故养气者，必配义与道，即本章所谓门也。天地之大德曰生，圣人之大宝曰位，何以守位曰仁，何以聚人曰财，理财正辞，禁民为非曰义。谨按：此系经本下篇第一章末节。宣圣讲义：今讲第三章第二节，以绍述第一节之意，以天道人道分别言明，而注重人道。人道原法则天道，天道包天地言。天地之道者，自然之条理也；而人道者，设定之纲目。此为不同，实则一也。盖人道不得离乎天道，天道之范围固广，人道之运用亦无穷；天道之精微固难知，人道之极则亦莫睹莫见。则所谓造诣不一，成就各殊。仁者见仁，智者见智，有其等差耳。然一鳞一爪，何非天道所分？有修有为，总是天心之见。故贤圣循其大者远者，庸愚履其细者近者，各致其道，各遂其生，即各成其性，各见其行，至不齐也。齐以不齐，谓之大则。以殊途同归者，终必一也。而在恒一视之，则犹难强其同，泥其迹。此上智下愚之所分也。上智下愚，生同性同，而命不同，形不同，以其禀受之差，因果之别，父母遗体之异，家庭境遇之分，遂有不能一者，而非才之罪也。性情之所出，而良恶至悬殊；心智之所思，而聪昏至差异。此无他，命之所定，形之所生而已。命赋于天，形成于亲，而心之所思，神之所合，气质所摄，肌肤所容，美丑不齐，强脆各别者，皆形为之。故形者后天之本，如一家之事，有楼阁园亭之胜者，即有筚门圭窦之居；有雕刻文藻之美者，即有蔀屋茅舍之陋。此虽何地何时，不得强而一之也。然形虽异，生则同。为生者天道也，非人所能主宰。人与万物皆天地生。生之始也，有如属于男女雌雄之构合；生之先也，则由天地阴阳之氤氲。男女也，雌雄也，何非阴阳？何外天地？故生之者父母，而命之者天道也。本节继述阴阳之道，成生之源，故以下即述天地之德，生生为本。天地之大德曰生一语，实明世间一切生之本源也。何以天地以好生为德哉？则亦阴阳之道，自然而然者也。阴与阳也，不合不生，合则无不生，孤则无合，并有则无不合，以其情之互求也。如男女爱慕，雌雄合聚，不教而能，不遣自至，为其为生之所趋也。生也者，宇宙之大本，人物之生生相续，宇宙亦繁荣不败。使不生也，何宇宙哉？故生也者，天地之大德也。生生不已之德，既自天地见之，人道仿乎天者，亦以生生为本。而人道之生，非如天地之简而易也。则生之者必有育之者，长之者必有教之者。生育之不匮，则必有食以养之；教训之及时，则必有正之者。故父母生之育之，必待师长之教之，君上之食之，尤必有主之于上，以为众正，尊之以位，以为民望。则以人生方以类聚，物以群分，前既言之矣。良莠之不齐，徒教不足以化之，则有待于政；贤否之不一，徒恩不足以御之，必有赖于威。政为众正，威为民畏。此得于天之日星齐整其度，天以雷霆一震示其严。政刑以济教令，威仪以肃观瞻。有德以为之范围，有权以行其命令。此则国之必有尊，君主是也；天下必有主，帝王是也。而所以尊之主之者，则在于位。位者分也，分定则尊卑明，位立则主臣别。无论其国何如，其政何似，虽君后之名易以统帅，帝王之号易以总领，其为权之所属，位之所尊，命之所发，政之所出，则皆不得有殊。以众之意志，不能不使之一；民之心思，不能不令之齐。而去其不良，以保其善；纠其未正，以警其邪。是皆国之所必须，治之所必重者，则尊位之所宝，不其大乎？故不欲其生，则无宇宙；有生不求其安，则无国家；有众不统于一尊，则乱；有民不御以制度，则危。危乱之邦，不得谓之国。之人有生而不能全其生也。生之不苟，则养之必以正。此颐为养正，民习之所先也。育之以勤，则教之必以时。此蒙为初教，人生之所始也。劳民以食之，则井养之义不困；率众以群之，则师贞之道当从。而最要者，示民以礼，和众以乐。礼之为用在履，上下以辨，民志斯定；乐之成制在豫，帝祖配享，神人以和。此皆易之教，而莫非溯于天尊地卑一节之义。此处更申之以圣人之大宝曰位。斯语也，上承天道好生，而人道则求生之所安；远绍大道有序，人道则定道之所尊。安之全之，生乃可贵；尊之定之，道用乃明。此以位为宝，非自私也。位者，天地定位，于卦曰九五、六二，乃内外至正至中之地，而为道至极至一之本。盖不徒以地位言也。凡一国之尊，一家之长，一族之宗，一群之首，皆有其位，皆圣人所宝也。推而言之，不独尊有位也，卑亦有之。故曰位者分也。各守其位，各安其分，则天下平而国治矣。且所宝者非位，而在位之中正。位非中正，则伪也，窃也，将奚宝哉？故中庸曰：有其位必有其德。正以位为天所命也。天与人归，方称乎中正之位。故宝者宝其德也。承上天地大德来，德之所明，位必至焉。明德及天下，天下咸服，则位正而永固。故下文曰：守位曰仁。仁犹人也，二字古无异用。人之不仁，名曰匪人。人以仁为本，亦本大生之意。生之本曰仁，故果实之核曰仁。人而不仁，是失生之道。故半体残废曰不仁。由此可见仁、人一而二，二而一也。有仁以致其德，自有人以守其位。舅犯曰：亡人无以为宝，仁亲以为宝。亦深知此节之义者也。生而有位，则生者安全；位而有人，则位者永久。而人也仁也，皆以中止为本，尤以中为先，为其为太极之体，道之先也。尧诏舜曰：允执其中，即明示执中即守位也。中之有失，天禄永终。以尧舜圣人也，深契乎易此节之奥妙矣。守位者人，已详前讲。此人字固赅上下君民一体言，而尤重在有职者，则为守位耳。有职有位，无官职即无定位。虽人民皆有其位，即分也，而非为官守，则非必为圣人所宝。官守其位，人尽其职，各忠其事，共勤于公，斯上下相睦，明良相洽，圣治之本也。然在古者，圣人在位，作之君师，君固有位，师亦有职。观于师卦九二一爻，以一阳介五阴中，其位独尊，此即师之本位。以非九五，故非君而为师。师虽尊严，而权不逮君主，故在下为长，在上则视若宾，以与君匹配，而有上下之分耳。他如襄相之臣，辅弼之官，亦有如师之尊贵者。故有师保傅之称，则君主储贰，亦当以师事之。为重其位，必崇其遇，尊其职，始善其事，不可苟也。自卿大夫以下，凡在公者，或吏或属，苟有定职，皆有定位，皆以人为重。以守位者人，人之不良，职于何有？故人必仁，仁而后称人之名，仁而后守人之职，此不易者也。然士夫寮采，贵贱固殊，轩轾有别，而其奉公供职，受禄赡身，则无不同。古者农为立国之本，故凡民皆因耕而后食。唯在公者，禄代其耕，非他，俸以养廉，食以保身。既不得分力农耕，则不得不恃诸禄养。圣人养贤以治民，凡职即禄以自养，其义一也。故守位在人，而聚人在财。非财无以供其俸禄，则官不奉职，吏不司事，国将奚国？如减其禄，而责以职守，是教之虐民而贪赂也。民之奉公有定额，过此额者，皆苛政，称税征庸痛也。设官吏不能养其廉，欲其不贪，不可得已。故治国必先理财，有财而后人聚之，此一端也。推而言之，百事之举，皆须于财；百工之劳，皆须有给。则养官吏固为聚人之先，而兴大业成大功，亦皆聚人之所必重，则莫不有待于财。泰卦曰：后以财成天地之道，辅相天地之宜，以左右民。足证财之关乎聚人者大矣。财以为用，则国不匮，而民不贫。为取之有常经，出之有定制，先事预备，未雨绸缪，则府库充盈，而上下富足。此善治国者，首重财用，而非滥用靡费之谓也。大学所谓小人为国，则务财用，此针砭时弊之言，非治道不易之论也。有财始有用，前已明示之矣。所最重者，在以财聚人，而非以人聚财。故又曰：财聚则民散，财散则民聚。可见圣人于财用，实有至当之度，至公至平之道，以处之也。财聚人者，不独以财相结，市其恩惠，而在以财成用，得其功效。故财之与人，相为聚散，彼聚此散，不可同获。可同获者，必所聚非人，所用非正。小人以聚敛为能事，君子罔之。贪夫以耗费为豪情，志士不屑。盖悖入者悖出，奢侈为贪之源，吝啬为贫之因，以其失财用之正，而徒徇在位之私欲也。此语最要者在聚人。换言之，即在散财以聚人。大学二句，正本此旨。盖以财聚人，则必先能散财。故此人字概一切人民言。散财之道，不止以禄与人，以俸分官吏，而在轻其赋税，薄其征收，先民而后己，重民之生，而兼裕国之用而已。而赋税所得，征收所积，又非以之自私，必先择于所用，以用为财之要义。无用之财，乃弃财也。天之所与，而暴弃之，则咎甚矣。故曰理财正辞，禁民为非曰义。理财正见财之有理，必有条不紊，宜聚则聚，宜散则散，一之于道，而无所私，则财理矣。理财之要，仍以用为先，用之得当，不悖于财；用之失正，是非暴弃，即为吝啬。盖不正之用，必为私欲所摄，而靡滥之费，亦同于吝啬之财。守财而惜与人，多积而靳散众，是纣王鹿台之类，府民之怨，败国亡身。财岂能自私乎？理之者，正欲去其私，而就于正，顺夫时而成其德业耳。越有积则德业越大，此大小畜之义。畜者育也，育民育物而成之，既畜既育而散之，斯免乎负且乘致寇至之灾矣。而必曰正辞者，正以理财必先正名，辞犹名也。名正言顺，则事易成，功亦大。设不正，将何以示人哉？纣王之积，无以谅于国人，虽有鹿台，亦不克保。此正辞必所先。辞者使众喻之而无疑。故诚于中者言必信，辟于欲者辞必枝，为口与心非，将何以昭其德，达其道哉？而圣人为财用以利天下为旨，既利及天下，当以天下人之心为心，毫无所私，何辞不正哉？己身作则，足以率民同正。故禁民为非，亦随理财正辞而发。民之为非，亦为有私，徒欲利其一己，自必行于不法。非法之行，政刑所禁，而讼狱之起，亦必自生活始。故在噬嗑卦曰：利用狱。以得食则易争，见财则易恶。黄金之贵，人所爱也；肉食之供，人所甘也。皆自逞其私，宁无争乎？此囹圄之兴，即在食肉得金之际。天水讼一卦，由于父子不亲，亲而不亲，非私利间之乎？故听讼者，必审其辞，辞之不正，情必不实，则为非之证也。圣人先禁之，散狱争讼于无形，而遂生成，以合道耳。故关此之政令谓之义。义，宜也，利也，而由利生。利之正者为义，不正之利非义也。此义字承上节道义之门来，以道字详释于前。此处申释义字真诂，是非曲直，推义以辨之，诚伪善恶，推义以别之。故财用正为义，不正则非义，非义之财，入固不可，出亦非宜。名辞正为义，不正则非义，非义之辞，对上固不可，对下尤不宜。民之为非，必教之未至，命之未达，或则上之多欲，官之有私，民乃无所惮矣。故民以为非者众，则在位者，而以自反无怍，则官先禁止之，禁暴以安良，禁非以彰是。民知善恶之辨，邪正之分，则为非者自化，是乃时措之宜。故谓义也。夫财不正则咎随之，辞不正则信不立，民多为非，则众不安生，皆在位之责也。果于此克尽力焉，庶乎能体天地大德，而全其生；能保圣人大宝，而守其位；能集守位之人，共守其国；能用聚人之财，大成其德也。此为时义，不亦大乎？故义者德之辨也，而生成者必赖义以扶持之，匡正之，以情欲之易害性，而私利之易败德也。故义与道表里相需，而在践形养生，尤以义为最贵。无义则气馁而神驰，心偏而思乱矣。此义字与上道义二字恰应。道义为成性存存之本，此义为全生致治、立德成业之源。一为返本复始之道，一为遵道成德之功。合而参之，自明其蕴矣。第三节总述全节大旨。宣圣讲义。今日续将第三节系辞正定，以今传本错落太多，且原文较他节长，后人未能明了，兹分两段。第一段系显诸仁，藏诸用，下接圣人以此洗心，退藏于密，吉凶与民同患，神以知来，知以藏往，故君子之道鲜矣。第二段系显道神德行，仁者见之谓之仁，知者见之谓之知，百姓日用而不知，鼓万物而不与圣人同忧，盛德大业至矣哉！以下仍照经原文，直至阴阳不测之谓神止。此第三节全文。欲求明显，尚可自生生之谓易起，分作第三段。因生生之谓易以下，皆申释易与天道人道吻合之处，犹是承第一节、第二节来。第一节一阴一阳之谓道始，故第三节以阴阳不测之谓神终，始终皆明阴阳妙用。第二节以天地之大德曰生始，第三节则以生生之谓易承之，亦天人契合之精微。而第一段以显仁藏用，明圣人退藏之道，不徒自潜，不关于民，故进申言吉凶与民同患。然圣人潜修为本，简易为先，越外昭其德，越内密其道，此即中庸暗然日章所本。故至神以知来，知以藏往，人莫测其高深，唯君子只觉其平易。故以君子之道鲜矣，为一段主旨。第二段则承上来，以圣人显仁藏用，而对物则不自藏其德业，必显其道，神德行。越显则人越易遵循，而所显者有浅有深，依人之聪昏贤否，而异其见。故曰仁者见仁，智者见智。圣人不限以仁知之名，而百姓则日用于仁知之道，用之而无所觉，亦由君子之道鲜来，日用不知，而鼓万物不与圣人同忧，此是民之由道，顺帝之则，不识不知，朝作夕息，帝力何有？无思无虑，以遂其生，以全其形，以息其机心，以安于天命。此可见圣人之盛德大业，已至极矣，蔑以加矣。此段与上段正相对勘。上言圣人与民同患，此圣人之胞与之心；此言百姓不与圣人同忧，则人民安生乐道之状。盖有圣人之忧患，始换得百姓之安乐；有圣人之神功，始作到百姓之道生也。而上言以显而隐，其道日鲜；此则言由显而大，其德业日至。一显一隐，一鲜一广，亦相映成趣。可见人道之与天道，精微奥妙，唯圣人能知。圣人以己之潜修，成性复道，更以我之育德，致富有之业，成日新之德。由道言则玄而又玄，由德业言则盛且大。一昭一晦，正暗而彰矣。此两段经义入神，以文久错乱，人多莫名其妙，而以不与圣人同忧句解，话不通，牵强附会，实误后生。斯讲实在详阐其义。以下生生之谓易，更由人道及易道，明易原赅天人之道，易成于圣人，惟圣人明易。此易简之理，见于乾坤，后文专释乾坤二卦时，更为详也。第3节。显诸仁，藏诸用。圣人以此洗心，退藏于密，吉凶与民同患。神以知来，知以藏往，故君子之道鲜矣。按此前二句及末一句，见今本上篇第5章，中五句见第11章第2节。宣圣讲义：显诸仁，藏诸用，此二语为最。显与藏之别，佛家有显密二教，儒家亦然。有显方使人知道之当行，有密方使人知道之当隐。行藏隐显，乃人生处世最大节目。而有关乎世运治乱者，有关乎一人进退者，有关乎其他因缘者，为因不一，为道则同。盖显之与藏，犹一年春夏之与秋冬。天道因春夏而生育发扬，因秋冬而收成藏息。人道法之，亦不得有其一而舍其一也。然此处之显藏，又概括人道，终始不同，为行藏为进退，皆不得背此显藏二字之义，则所谓重在修己，主于立诚，而至归纳于成性复命，返本还原，则出处一也，荣枯一也。为政则德泽施于万民，为教则功业垂诸万世。在上则以道善及天下，在下则以德善诸一身。其显藏同，其出尘亦同，其进退同，其潜遁亦同，则以人道所必重者。如佛之显密限于教，而儒之显密包诸人己，赅诸终始，举不有违。何哉？无显则德不昭，无密则性不保。保性以密，如女子之守贞；明德以显，如宗师之传教。一为内行，一为外功。合而言之，皆道也。故显仁者以仁昭乎天下，天下莫不归仁。藏用者以知守其中和，心性为之永固。用字有指为道之功用者，而不知道之功用，何待夫藏？道之功已著于物，方名曰功用。既著矣，又安能藏？故用字实指智慧言，前已略揭其义矣。盖在即席，人习于道，不尚于智，不重于机巧诈伪，不偏于耳目聪明。故老氏有塞其兑之语，兑者锐也。人之聪颖黠慧谓之锐敏，为感觉速而思应灵也。反之者则谓之迟钝。钝之与锐，即愚与智，昏与聪。古人不以锐敏为能，故不露其智巧。此即崇本厚性、笃行守一之君子。老氏所谓大智若愚，此愚字正为藏其用之称。藏其智巧，人见之若一无所知，此诚璞玉浑金，未加凿毁者，故为道所最贵。溯自上世，迄乎唐虞，民心淳朴，世道和安，毫无尔虞我诈之心，不欲用智尚巧，以毁其性，悖于道。迨三代以下，人心日变，世风日浇，于是争尚智巧，好为机诈，以欺人而不知先欺其心，以愚众而不知自蹈于愚。故天下争言智，春秋以降，智之为用更重于一切矣。于是四德之外，加一智字，合成五德。读诸书史，可见其变之机矣。若在上古，易乾坤四德，仁礼义信，曾未及于智。仁以孚春，礼以应夏，义以成秋，信以藏冬。之四者，可谓之至德矣。后世将以智易信，而列信于五，谓备中央土德，实非道也。然世习已久，虽有贤者不能易之。果寻讨其义，仁也，礼也，义也，信也，诚为德目之一。若智将何属乎？谓智为德，于是人类苦矣。盖德者道之所生，而有所成，必益于身心，合于性命，昭于人物，而皆悦服，施诸行为，而克成绩，故名之德，以有成也。若智则为一种用之便利，如栽木然。智者不过使之速长而已，其长与成用，非智也，必待夫德。如五谷培育，有需人之智，而其收获丰歉，则天也。春祈秋报之法，感神使获有年，则智之为用可也，而非德。既非德，又奚贵哉？然上世藏用，亦非全弃其智，如老氏之绝智去聪。老氏之言，为修道者德位至高之行，若在平民，人难企及。故藏智非摒弃之，乃深藏之。既名为用，亦可见其必有所用。有所用而不以为尚，则合乎藏用之旨。如持利刃而不露其锋，虽近人，人无畏焉，以其藏也。藏则在身而无害于物，有用而无伤于德。此藏智之真意，后人多未明了。用而能藏，正欲大成其用，如天之冬藏，正欲春夏之发皇也。果不藏于先，则一泄即尽，安能成大用乎？故大智者外若愚，舜帝大智，而所以能智，则在好问察言，隐恶扬善，执两用中。之数者，实其善藏所得。善藏其智，乃成大智。彼若聪明自用，耻于下问，刚愎自护，偏于己私，更何智之足称？故藏智外若愚，知者固知之，不知者亦问而知之。以知问不知，以能师不能，庶乎大智若舜矣。故藏智即藏用，用而不废，而智不露，则功成不居，不居则永保之。此重在语上，语显仁藏用。重有仁以显其德，则守位有本；藏智以大其用，则得民有由。故尧舜之世，天下归心，人民徒见其无为而治，而不知实由显仁藏智。仁智原性中所出，内外之别。然智者必先有仁，且必以仁显。无仁以显，则虽极智，亡国丧身而已。世未有以智始终其禄位者，虽谓之智，亦必赖于仁。盖善保禄位者非用智，乃能以仁成其智耳。无仁将何成乎？故成己成物一也，而有仁智之殊，然智不足以独成。此亦所谓一阴一阳之谓道。仁阳也，智阴也。以阳率阳，尚不违于道，如以阴抑阳，是欲生之而先杀之也。生之与杀，亦仁与智。仁无不生，智则用杀，故秋冬肃杀，天之智也，而非天心。天心好生，终以阳为重。生不杀则数无节制，而天地大德曰生，总以生生不已为本，故智之用，不可弃而不可显。显则将何至仁？显仁藏智，天经地义，亦易教不易之理。故藏用以成用，藏智以成智。圣人法则天道始于此，以六字示其奥焉，读者其毋忽诸。圣人以此洗心句，即承上文藏用而来。藏用非徒为人物也，而其大者实在为己，即修道也。修道何以必藏用？此义言之最详者，莫过于老子。为道日损，损而至于无，岂非退藏之效乎？退藏云者，非仅身体行止，实以心思缜密为先。心之不思，行亦无加；心之少欲，身亦无碍。惟先自塞其兑，绝智去聪，耳不闻，目不见，心无所动，则神充而气固；思无所牵，则情约而性充。性情者，修之体用，体性而用情。换言之，即中和也。中为性之本相，和为情之至德。和而不过，则情不害性，而后道永固，命永保，形神永全，而后神用无极，道德不违。以其纯乎真诚，毫无外物羼于其间，则心凝而志一，念不妄，而正大刚明之气不渝，则所谓成己之本，亦即成人成物之源。成者诚也，而必始于一心。故藏用惟先藏其心，藏心惟恐不密，不密则今藏而明漏，先藏而后泄，藏之谓何？故退藏者必求其密，而于密字有二义：一则藏密，谓防闭之无疏也；一则细密，谓思念之无间也。而又包括密之时与地言，非易也。密之时，以当密而密，不得作伪；密之地，以得密其密，不畏窥侵。如处深山穷谷，人迹罕至，则地密矣。如守安和，作息永有制度，则时密也。故修行之士，日有常课；崇道之人，举有定经。何哉？为欲密其心耳。密其心而身从，身密则形神更无一疏，则何患外物之来干乎？故《礼》曰：人生而静，天之性也；感于物而动，性之欲也。物至知知，而后好恶生焉。可见好恶因外物之干而生，为耳目之官不密，感触之力常牵，为其心之未能先退藏于密也。心之官善思，欲越多，恶越众。凡闻见所及，嗅察所至，苟有所感，先动其心。心动则情随之纵矣，情纵则身形与之倾矣。则求之必多，求而不得，则机心益深。于是恶念日盛，欲焰日冲，天性日没，命日挫，形毁神亦离散。遂以身为殉情之具，身而殉情，尚何道德可言？心身皆以情害之，则虽有智，终不足满其所欲，则惟图谋损人以利己，杀物以养人，心念残忍，天下胥不仁矣。故仁不显不能明德之大，智不藏不能保道之全。藏而不密，犹之未藏，以其易为物乘也。物之来入，退避若浼，犹恐有失，故必以藏密为重，而尤在乎先洗其心。洗心二字，精义入神，在他经义尚未有，以此乃《易》述内功至要之诀。凡修行之士，欲先退藏其身，闭其耳目，杜其五官，于物不相染，似已近乎道矣。然犹未也，为五官百体，器也，必赖心为之宰。心不能静净，虽聋瞽残疾，亦无所益。心之为物，出入无乡，纵有智慧，不能决其所向；纵有勇力，不能尽其所思。易所谓憧憧往来，朋从尔思，足见心之难自把握。无论作息动定，外若无事，心实忙而不息，此为后天生生之理数，不可强者。而为道、为性命、为形神，则绝不许任其自出自入，自收自放，而况出者众，入者少，放者易，收者难乎？故圣人特于此揭出洗心之教。圣人以此云者，乃承上三章，明道、正命、保性、存形来言，数种作功，必自洗心始。故直接上文藏用显仁，以见退藏之道，必先有所为，而欲达成显仁藏用之效，尤必有所重。洗心者，如以水濯物，先去其垢；如以火净物，先焚其污。蜀地有火浣布，正如此。洗心务求其洁净淳朴，毫无所染，如玉之晶澈，如水之清澄，如镜之无尘，如物之无秽。心已净矣，洗之之功见矣。而其为洗，不待外物，则又异乎水火之浣濯矣。盖性自饬其心，自戒其念，念无妄起之虑，心无被扰之时，则虽耳目聪明，无害于方寸之宁静，感触锐敏，而无伤于思念之纯一。何哉？先自洗其心矣。洗心而原有之污秽皆除，后来之纷纭不起，永守其一，永执其中，则虽随后天生生之功，不与情欲同肆，则虽因造化生灭，而不随物好同沦。此以心制心，实在善于自洗。洗字从水，水之为物，益多，害亦不少，在人善用而已。退藏于密，纯然洗净之心，如名龟藏于椟中，美玉潜诸潭底，则光辉内含，清明在躬，文藻中耀，神用无极。简言之，至诚之境而已。故密藏非永藏也，藏之久，发之大；藏之密，昭诸远。此君子之道，暗然而日章，内达性情之真，外著中和之德。心无渣滓，则私欲不生；志无纷扰，则物好不黩。此内功彻始彻终功夫，实在洗心二字。然心固一物也，而非物，以有神在中，非血肉之心。此所谓心，今所谓脑，为思想之主，知觉之官，如一国之君，天上之神。所谓天君泰然，百体从心之令，则所关乎理数及道德者，自重且大。故以圣人之洗心藏密，而后吉凶与民同患。民之与我，虽若异身，实皆同性。圣人既洗心退藏，似与民无涉，而心念纯一，超乎气数，更何吉凶之患哉？不知此语正示道用终始。若有人己之分，实无物我之界。何哉？后天生化，既在阴阳推演之中，不能逃五行生制之数。设人人能逃，则已为道治之世，更何易之演哉？越见其生化之巨，越觉其利害之切。如置身水火，欲图得其功用，而无虞其灾害，至不易矣。故易以吉凶为重，言吉凶将以示民趋避。圣人固不患吉凶，而人民则未能免，而欲皆免之，非圣人不为功。欲明天数，先明天道；欲明天道，先明自性。三者一也。唯圣人能明之，故洗心藏密，心若无为，而其德则实与民相接。民之所患，我亦患之；民之所安，我亦安之。故修心者修己，而其旨在安人；成己者诚身，而其终在成物。何哉？显仁藏用之道，固如是也。成物安人，皆显仁也；成己自修，皆藏密也。佛氏潜修，为度世也；老氏远走，为救民也。圣人心与天同，天无不生，圣人之心无不成，故吉凶同民之患，正是人道之极则也。民之蚩蚩，知识罕及，唯圣人示之，则趋吉避凶，使皆乐其业而遂其生，安其居而育其性，则圣人生成之德，与天地参，夫岂易言哉？然圣人并不以为功，行之而无所思，思之而无所滞，天道自然之象，即人道之所法也。吉凶与民同患，非徒痛也。而言同患不及吉之同乐者，是皆藏有深意。盖吉凶者，本阴阳之消息，值时位之宜否。故有吉则有凶，即有患则有乐。圣人仅称患不及乐，可见仁心有同于天，无有限量。所忧患者，为民之凶。若以己矣，何忧患乎？圣人与民同生，民之忧患，即己之忧患。不特此也，民所未能预知之忧患，不识不知，顺帝之则，似与圣人无关。而圣人则预为忧之，先示其吉凶之来，再告以趋避之方，务使人民永安其生，乐其业，以享天年而食地德。此圣人之心永不尽，而其所以示民者永如斯。何哉？圣人有其诚矣。诚至如神，吉凶之来，先必知之。中庸所谓前知之道，即在圣人之诚，而其诚之始终，正是上句所谓洗心退藏于密。盖精神内固，智慧永湛，视听八荒，灵通六合，惟其越静则越明，越静则越精。精明之生，皆由洗心藏密来。果不能预自知之，将何以示民乎？苟知之而有未尽，又安能正民之趋向乎？故先有其内中纯净精澈之灵，方足以显诸天道于无形，决诸天数于未来。此圣人藏修，实为天下人民安利之图。其潜退，实为天道天数察其变化。恐人未能尽告也，则示之于易。易以神道明人道，以天数辨人行，何去何从，孰凶孰吉，易固皆揭之于卦爻矣。盖与民同患，不有所为，将何免民患哉？不有所考，将何以教民信乎？无征不信，况涉未来。圣人非惑世诬民、索隐行怪者，盖知之则不见其惑，辨之则不虑其诬，示之有物，则不觉其隐，言之有道，则不嫌其怪。故虽前知如神，非其神焉，观如字即可知其旨矣。虽未来逆数，非悖数也，观逆字即可得其妙矣。盖未来生诸现在，现在生诸以往，彰往察来，则来者在指掌矣。神道出于天，天道出诸自然，人道禀赋其间。性命所通，神形合格。性命既正，则神用如臂使指矣。神道无私而微，天道有微有显，人道显而不隐。三者之间，以一心运之，而正于性命。故曰乾道变化，各正性命。此句即洗心藏密之果。变化在我，则何天数不知，吉凶不明哉？圣之与神，以造诣论，原只一间之差，而圣以显教，神以隐通。此处既云吉凶必先知之，忧患必先防之，则所以致此效者，必以圣而追于神。故其下明示之曰：神以知来，知以藏往。以神知二字，分来往二道，其实一也。知字，知来读原文，知以读去声，即智也。古文无智字，凡智皆作知。此言智以藏往，仍与上文退藏于密及藏诸用之意来，藏用即藏智，已屡详之矣。此以智为藏往，人多未解其旨。神以知来，与智以藏往，两语恰相对。本神与智，知与藏，来与往，皆对待而性之辞。不有往，安有来？不有显知，安有藏密？推之不有神之彰来，安有智之藏往哉？此二语正申明上文深意，以神为圣功之极，运用灵通，无远弗届，则凡未来之数，圣人不及知者，神则知之。此神也，非天神，非物神，乃人心中之神，出于至诚，为其灵明不测，奥妙难言，故名之神，非神奇神异者也。佛家静坐至第四禅，即得种种神通，如天眼通、天耳通、他心通、宿命通等，皆由极静中得之，非有术也。凡人之生性中，别具一种真灵，其所知所觉所能，皆超乎人力之上，而以处后天，情识蒙蔽，使不得显其灵明，故不能达乎神道，通诸未来，知所不知，见所不见，闻所不闻，能所不能。非神不自显，人不使之显耳。余于《论语》亦略示其效。所谓50知天命，60耳顺，70从心所欲不逾矩者，正与佛家禅功同。盖人生而静，天之性也。此静不失，则天性永存；天性永存，则灵慧自显。所谓成性存存者，所谓各正性命者，所谓致中和，所谓自诚明者，皆此静功，皆能显个人之神，发未有之慧。故有未来天数，在静中早已知之，不待蓍龟也。《易》用蓍龟，乃为一般人言。若圣而神者，吉凶祸福固已了如指掌，且能转移天数，变易星辰，以至诚之功，合上天之德，天人合一，则凡小数皆能改移。此《中庸》天地位焉、万物育焉二句，即由神用得来。天地尚依吾之诚定位，万物尚凭吾之德化育。此非空言所辩，必以达乎中和，并至诚明不移境界。《大学》所谓知止而后有定一节，亦不外此道。定静安虑得者，恰分五等功夫，而安字即位育之功，虑字即前知之功，得则统一切言，无不得也。无不得者，德之至而道之凝，则出神入化，通幽达明。既明天之所以为天，亦可知超乎象外，而不复为数所拘，为吉凶所束缚。何哉？至性之身，非一般人之身，身与天地同寿，犹其末者。其至也，世间不得限之以数，则何吉凶祸福之忧患哉？故神以知来，仅示神用之一格而已。果充其量，则旋乾转坤犹余事，圣神之德可胜言哉？故《中庸》述君子之道，语大天下莫能载，语小天下莫能破。此示神用之无尽而已。神以知来，后文尚有申述，所谓数往者顺，知来者逆，是故《易》逆数也。即推本此语而详言之，俟讲时再及。至智以藏往，中含精义，即在藏与往。何以往且藏？何以谓之藏？何以藏往为智？此皆后人未尝明释者。以往对来，来既可知，往自无不知之理，而必藏之者，正以其关乎智耳。此智字乃后天知之事，非先天之灵明。先天宜显而人藏之，后天宜藏而人显之，为欲显其多才多知而已。然害于其德，悖于性道，故必藏。藏往正如将以往史事，藏之书府，备诸参考。且藏往则往与来纠纷，来者异日往矣，往之又往，藏之又藏，使后世知所稽察，天下有所鉴别。前者后之师，往者来之本。果明乎往，何患来数难明？故有神慧以知来，则吉凶如指掌；有智用以藏往，则得失如列陈，不使天下有迷，后世有惑，而人民皆安身乐业，和睦愉快。而圣人不有为，顺乎数而示之，存其史而教之，则人民有所遵循，而世道永享平治。故曰：君子之道鲜矣。言不自为功而功多，不自为德而德广，即在神以二句。明乎此，则明君子原不赖多道，越鲜越见妙矣。显道神德行，仁者见之谓之仁，知者见之谓之知，百姓日用而不知，鼓万物而不与圣人同忧，盛德大业至矣哉！富有之谓大业，日新之谓盛德。按此首句，见今本上篇第9章末节，次七句见第5章。宣圣讲义：显道神德行，此五字一句，而道神德行四字，一字一旨，皆宜显也。以上有藏用、藏智、藏德，即退藏于密诸语，人或疑圣人之道，除显仁外，无他可显。故此示以显道神德行，见圣人所宣显者甚多，为其不用藏而必显也。道之宜显固矣，一阴一阳，消长进退，天以显示其成生化大原，而为人道尤宜本诸善性，存其形命，以体天地之道，而开人物之机。故道显则天下咸明道矣，人民咸习道矣。所不易解者，为神之显。神者本隐，何以宜显？此义惟易有之。易之观卦，观天之神道，圣人以神道设教，而天下服，此正显之谓也。以神道固隐，而圣人则以显之，以设教，以示民，使民知有尊，而天之有宰，人性之可通，命之可接，至诚可感。道用益彰。故显神者，非炫神尚异，导民以迷惑也。神之自显，灵识与通，圣人与天神同其神化，则一切生成位育，皆由此以致之。人固自有其神矣，而苦于蔽于物欲，役于情好，纷纷扰扰，蒙蒙昧昧，以生以存，以衰以尽，则数之所囿，而人之神力无以主之，故宜显其神，昭其用。用与道一，灵与天通，则更何患乎治之不齐，事之不敏哉？故显神非神自显，乃人显之。人显之者，非显其奇诞怪异，而在显其聪明正直。聪明正直而一，乃德之见于外，施于物。以神原无形无质，将何显哉？不显其德，则神道晦矣。村妪俗子，焚香顶礼，其诚信有可取，而非以语于能显神者。神道设教，乃易经不二之义，此无论何时何地，举不能悖。悖则逆天而违道，失性而损命，而其立教无本，则虽有知有能，亦不足以立于天地，称为三才。故神道之教，不可废也。各地宗教，皆同此旨。民生须教，受教须本，无本则教非教，民非民，国非国矣。德字在以显，其意已甚明。亦即上文显诸仁，仁字之旨。仁者德之本，在易乾卦元亨利贞，元者仁也，而属于乾之首德，称为乾元，与坤元同。可见仁德实一，四德之首，称仁以该诸德，称德尤必溯源于仁。仁德之显，仁天地之大德，即德也。德以生为本，不生不成德，而人道尤重。帝典曰克明俊德，凡政教文物，制度礼乐，皆德之显。诗曰：不显惟德，百辟其刑之。此不字乃丕字，古通用，大也。诗文曰：不显哉文王谟，丕承哉武王烈。文谟武烈，无非大显其德而已。圣人以德示民，以仁安身，德之所显，天下归仁，不求自治，为其克自明也。自明即自显，显德以垂于天下，天下咸仰其德，百辟所刑，人民咸被其泽。故德之显有其物也，非空言所办。德之流行，谓之曰化。德化普及，人民乂安。故教民俊德，黎民于变时雍。民在德化之中，如坐春风化日之下，各遂其生，事其父，乐其业，无思无虑，不知帝力何哉？圣人之德，其天地也。乾卦九二，见龙在田，释曰德施普也。以九二之克普施，始达九五之飞龙在天。天人造化之业，故德与业如花之有香，泉之味甘，其被于物，无不心悦诚服。德又可易言哉？圣人所造，苟不至德，至道不凝焉。故德之显，乃承神道而来，且为性命之本，性命之正，无德不足以致之。道固统名，德则条目，以乾四德，仁礼义信，足括一切。后人条分缕析，为类亦多，为名亦繁，一以贯之，德而已。故尚书称咸有一德，一德概万行，此德之与行有别也。故德字下行字，人以为重复，或疑为平声，实则行之与德，亦犹仁之与礼义信，纲目之殊而大细之异。行者重实践，未能实践，不得谓行。行犹行路，必步步前进，着着踏实，毫无疑义。所谓修身践言，谓之实行，礼重实行，故名皆此意。夫德之大包一切，或有失于细者，若行则不许也。以行者起于日用寻常，见诸言语动定，不论年之长幼，位之尊卑，各有其行，皆以显之。显之非炫能也，非自诩为贤也，而在一作一息间，俱有法有度，跬步不计，毫末不易。此为先习其实践，将以大成其德也。德者积行所成，不积不足以成德，故显行为显德也。显德指其大者远者，显行则指其近者细者。圣人恐人忽视之也，故特举所以显之意，使后生学者不失其矩矱，而驯至荒其德也。以上四者，皆以显而显之云者，既非有心为之，则人民见其显而不觉其迹，明其用而不滞于物，故在上若无为，人民亦不知其何为也。以此圣人示教，原无定程，所悬则于民，听民之自悟。为各人生既不类，情识自有高卑，性命既殊，造诣自有深浅。为人道不齐，而必齐之，则必使民苦于教矣。故见闻所及，修养所得，任人之贤否，而各复其所期，此正以不齐齐之之道也。故曰仁者见之谓之仁，智者见之谓之智，此知字即智，谓仁与智，原皆性中固有，成己成物，尤为人道所施。仁者见其仁，则以其天性本多；智者见其智，则以其禀赋独灵。然而仁者必智，智而不必皆仁，以仁为道中首德，包括万善，果已见其仁，则又何德之不见哉？此二句乃圣人明教无类，率民以成，各如其分，则生成益多，化导越远。天下人固同此性也。惟教之有方，沐化之无垠。圣人在位在野，心无异也，而在此则兼取君师之义。君师古属一人，凡所示者皆教也，而首本于易。易以神道设教，则凡受教者，皆神所陶冶，保其真性，养其真诚，诚明不渝，神人合一，则人功即神功。书曰：天工人其代之。天神之灵，时通于人，则仁也智也，性之德也。人自领悟，不待鞭策。故教简而民易从，化宽而下怀服，非故使之也。故圣人不以为功，而莫与争功；不以为能，而莫与争能。自然之功，无为之能，则教不待立而自行矣。夫圣人以为示其全生乐性之道矣，更以其神智启民之神智，则何用思惟？顺乎自性，各适其生而已。故百姓日用而不知也。百姓日用而不知，鼓万物而不与圣人同忧，盛德大业至矣哉！此三语人多未能明解。上文仁者见仁，智者见智，固已明示圣人有教无类，视个人造诣，而得德业之大小。仁智皆德，而分显藏。犹是君子言，自有其学问力行。若百姓则不足语于此。百姓天真未泯，知见有限，则所求者亦惟日用而已。诗云：民之质矣，日用饮食。即足证百姓惟安身乐业、无忧无患之求。既不必语以仁智之高深，亦难以使吉凶与同患。日用饮食至平易之事，亦人情之恒，越简越易得其生，越易越畅达其业。盖圣人非欲百姓怠惰无为，安闲偷逸。故凡圣王在上，必先劝农事，来百工，劳民而不使之苦，勤民而不令之怨。故日出而作，日入而息，凿井而饮，耕田而食，人皆自食其力，家皆预储其粮，虽荒旱不足为忧，灾害终有所补。此井卦劳民劝相，为唐虞三代所仿行。农业既丰，工商亦裕，民生日适，饥寒不闻。此则圣人教民苦心，其功业莫与京矣。既生之食之，教之诲之，养育之以为成才，器使之以尽其天赋本能。此何人所为哉？问之百姓，百姓不知也。惟潜移默化于平日，栽培陶冶于无形，教行如风，着物无迹，德行如水，润物皆滋。此不知之功，正由圣人苦心硕画，早随民之生而求其所以生，念民之质而求所以保其质。诚如此，则何望百姓知之哉？鼓万物云者，鼓有鼓舞振作之意，而鼓之用以声，声闻于外，物亦感焉。如此鼓字，即动作之，使物喜也。振作者，如《书》作新民，以我之力，致民物之利，而成其用，则物皆为百姓所利用也。利用万物，正是圣人劳民劝相，以达成物我同利。因民物之力而利之，本万物之力而强之。物之力无尽，民之生越肥；物之利不弃，民之用越足。所谓理财正辞，即为利尽万物，利周民用，物力之富，不可计也。凡水陆所产，地面所生，地中所藏，无一非物之力，即无一非物之利，亦无一非民之力与利。国亦因民物之力与利，以成其财之道，以达其富强之途，以开发其实业，更裕民之财，以企图工商益多，生产益厚，不索于民，而国用不匮，不苛于物，而业务益宏。此圣人理财，在使民知鼓动万物而已。物之弃于地也，岂非如蛰之伏乎？一与鼓动，皆自遗其利，自贡其力，民斯遂其生，家其乐其业，在一姓则为富足，在一乡则为缙绅，在社会则为富贵。所谓崇高莫大乎富贵，亦即由尽物之力、动物之利来。此鼓之意，实有深味焉。若在今日，尤为符合。今日一切生产，一切企业，无一不假于发动机。发动机者，岂非鼓动万物之要具乎？鼓动者不独为设此，以尽一面之力而已，必日用寻常，推行日远。一方之物力皆尽，他方之物力亦然。一地之物力俱成，异地之物力亦至。故一鼓字，正如春风鼓舞万物，使遂其生，光其用，而无遗憾。《礼》曰：货恶其弃于地也，不必藏于己；力恶其不出于身也，不必为己。圣人只知以天下为一家，中国为一人，毫无畛域存于胸。自使民物甘献其利。人民非自能鼓舞之者，恃圣人之力，先备其鼓动之器，更充其鼓舞之功，使民亦日用而不知。日用不知，物力与利俱至，固非偶然得来，亦无非圣人之所忧虑于平昔，筹思于事先。故百姓虽日动作万物，振起实业，实则百姓不用忧也。百姓不用忧，以圣人不待其忧，先与之乐耳。上文吉凶与民同患，见圣人以百姓为一人；此处利用万物不与圣人同忧，更见民之乐生安业矣。民皆乐生安业，则上下和睦，人民亲善，相顾相惜，以生以育。此天地生成之德也，而非天地所能为，必假手于圣人，以使人民尽得享天地生成之德，则圣人之盛德大业，亦至矣哉！盛德无垠，大业莫比，此谓至矣。何谓盛德？何谓大业？则富有之谓大业，日新之谓盛德。富有者，即所谓尽民物之力与利，财用自能盈余，则富有不待聚敛，不假苛征，民乐输而无怨尤，物尽用而皆充实，此诚富有，亦即泰卦与大有之象。至于盛德，更非谓一举即已者，必使日新无疆。圣人日新其德，人民在其温煦养育之中，如春之光，渐温较暄，生物随之俱盛。此天地盛德，圣人亦如之，以己之德日新，使民之泽日远，德流不已，泽沛无垠。此大小畜、丰卦之象也。合之为盛德大业，分之为国计民生。民既安其生，国既保其盛，岂非人道之成，治道之大乎？故此二语明示盛德大业，非易言也，惟圣人能之。富有之谓大业，日新之谓盛德。固属圣人特立独行，上契天心，下通民物，所为无为而日见其功，所作无成而日见其效，何哉？与天道化也。天之盛德不可见，于万物之生成见之；天之大业不可闻，于民物之利知之。天之不言而品物亨，事功宏者，正如天之盛德大业，圣人则之，以为人道之本，而后盛德日进无疆，大业日宏不已。人民在生成之中，获物力与利，以成其所图。于是圣人之盛德大业，又推为百姓之盛德大业矣。故特赞之曰：盛德大业至矣哉！称至哉，足见其蔑以加矣。易于乾元称大哉，于坤元称至哉，明乾坤二元天道之大本大用，一切道德谋为，举由此成，由此远，由此推于天下后世，而无纪极。与此盛德大业称至哉者，正是一义。夫德而曰盛，业而曰大，岂寻常功行作为，企图成就所能及哉？推其至极，则位育之效；反求于身，则诚明之功。一事一动，皆足以安民生而养物力；一经一纬，皆足以弥纶大经大法以为民则。民固不皆无知，而其在盛德大业之中，雍容和睦，日夕作息之内，安定康熙，不知天为之耶？圣人为之耶？抑我自己为之耶？故百姓日用而不知，与尧衢之歌，天保之诗，何莫非民情流露，纯乎天真？于国则共享富强之功，于民则同遂安和之乐。既无贫富之别，更何贵贱之嫌？故称为太平之年，大同之世，而以大有为丰年，泰卦为均富。盖不独富，何来贫乏？不多求，何来嫉妒？均平之治，天下无有不太平，百姓无有不富足。不待用心谋利，而利自增；不必苦计谋财，而财自裕。则此盛德之效，大业之功，圣人日进而不休，百姓随之而不绝。国不聚敛，而用自裕，兴业益多；民无苦痛，而作业日勤，工亦自易。上下皆乐其乐而利其利，以保其安和；朝野皆亲其亲而贤其贤，则达于平治。此上古至治之道，史册有可复按者也。故此盛德大业，取法于天，推成于圣，而终必赖人民以共光大之，发扬之，非仅为不与圣人同忧已也。生生之谓易，成象之谓乾，效法之谓坤，极数知来之谓占，通变之谓事，阴阳不测之谓神。谨按此系今本上篇第5章末节。宣圣讲义：生生之谓易，此一语揭明易道之大，而重在生生。即上文天地之大德曰生。天地以生为大德，则易之法则天地者，亦必以此始。生而曰生，可见其生生不已，越生越众，以尽天地大德之用。生之又生，则为天地间万物皆复如是，日生无穷。生者仁之见也，仁以生物，则凡生不离乎仁，仁义互为天道之一，而未能缺一。然在易则以生为重，以仁为先，故曰显诸仁。仁德之显，即生生不已由来。夫天道春生秋杀，宁止生而不杀乎？以易者自太极始，顺推而下皆生也。为生之无尽，始成世界之无尽。世道繁荣，民物丰盛，皆生之积，无生则皆无之，越生越多，自有至生之道。此生之极终必杀，生杀非天有意为之，亦由气之推演，数之流行，气数相加，生杀自见。故生者生之，杀者杀之，天道也，亦天数也。数演越出，为变日多，于是生之杀之，均由数以制之。数定则生者有不生矣，而易道却以生生为本，为其名易，即自变易中见之，不易非易也。易之益甚，生之益增，则所谓生生之谓易者，亦即易道以生为主，舍生无易可易，为已尽于太极，更何易乎？太极一动，两仪乃分，于是生者越生，变者越变。故此语实明易之为明变而作也。天自有其变，不待智勇，不需思虑，皆自然而然者。故生生之谓易。圣人不过述天道之象，垂法则于民，使民知既有生必有变，生越众，变亦不可究诘，以其由数之推演而来，即二气之消长，五行之升降，互成其用，以昭其变。变亦无尽，生岂有止时乎？世道荣枯，人道治乱，何一非变？何一非生生也？变也，在道视之，谓之常经；在人视之，以为变异。盖如春夏秋冬，各有其时，各著其变，而生亦随之。春后生夏，秋后生冬，寒暑迭迁，新陈代谢，在天未尝变也。而今之春非昔之春，今之夏非前之夏，是日日在变中，而人未之知也。变动不居，气行循环，消长各异，数殊凶吉，此唯圣人知之。故悬则以告，辨其时宜，择其方位，使民有遵，则随数以生，随数以变。此圣人制易之旨，以易明变，必先溯源于生生变象，依人道以立，此易教之所重。而旨在本天地之大德曰生来，易既以生变推演为本，则所取法者，必自天地始。天地即阴阳也，由太极所分，即礼所谓分而为天地，转而为阴阳。阴阳属于两仪，而易则以乾坤二者为象，以乾阳物也，坤阴物也。乾坤既定，八卦成则，在首章中已详。此兼申言之曰：成象之谓乾，效法之谓坤，明乾坤二卦，乃全易门户，由生生不已，变易不居，而后乾坤自分，天地自奠。故成象云者，以易之成象，首为乾三爻图，即乾之三画卦，三画俱备，虽曰纯阳，实已包阴，以数位达三者，则有奇偶之异。奇为阳，偶为阴，若合之成六画卦，则为阴阳者益杂，为奇偶者益多。故成象以乾为本，乾阳生坤阴，即由乾本体奇偶相生来。故坤继乾而位，坤三爻图，明其数位已备于乾矣。此坤效乾而成象，亦非有为之者。乾成象以为全易之则，坤效法以推乾道之变，仍不离变易来，变易自此始而已。其他六子又自乾坤出，推演至64卦，其变始尽，非尽也。由周易言，则尽于是而已。乾坤为易大本，后文有详释其道，阐明其妙。俟后来讲时再指明之。以乾坤既备，气数兼行，由此可以推至无尽，可以演至不穷。何哉？天数无尽，天道不穷，果顺以求之，则凡天地间万物万事有可计可数者，莫不可以卦象之。盖卦者挂也，挂一以测万，得其一则知其余，明其变则可演诸不尽。此所谓因道明器，因器明数，明数非徒明也，在易用物以测之，是谓之占。占即卜筮，或蓍或龟，天生之神物，圣人用之，以示易之用。故曰：极数知来之谓占，谓极其变化之数，而由往以测来。前所谓神以知来，知以藏往，此知来二字一义，而精粗略殊。以神知来，圣人至诚之效；极数知来，玄易推变之功。民有自知者，有不自知者。易本易极数尽变之法，则无不可知。故易之于占，亦为最重要之事。后文言数揲蓍一章，皆关乎此，嗣讲及再详释之。极数知来之谓占，以数为极，亦犹太极也。设一中极，作为标准，而后由此推其变化，尽圣神用，以人之灵，用物之灵，始创立占法，蓍龟其最著者。后世各种卜筮之术，大概由此变出。虽取物不同，而用灵则一。盖无灵则不验，不能知来。灵之于人，首本于诚，诚不至者，灵不显焉。谓显其不显，知其未知，岂易言哉？圣人诚明在躬，与天神同德。灵之在天下，如气在空中，谁皆能遇之，而不能用，以其不通天神也。天神之灵，既见于物，复著于事。凡物事皆有关乎灵者，惟灵为无形，无形以处有形，则事物有条不紊。如一木一石，生之初若毫无灵，而既成长，则其为用皆顺乎天然，适乎自然，依乎造化之理，得其气数之一，或偏或全，则有之。若谓无灵，则非也。故物之与事，兴衰成坏，良窳强弱，皆有其数，即含有灵。既有灵矣，自可因其生灭而先卜之，就其兴废而预占焉。盖数定则未来者亦若已往，以昔证今，将今测后，其理一也，不涉于神奇。故一物之生，静者先知其材；一事之举，智者先明其果。固因果之可知，实气数之有常。人物生天地间，生之始乃定其终身之福禄。数固不易解，而欲预知之则不难。为其有生必有灭，有成必有败，不过期之长短，发育之成全与否，成用之能大与否，各异其趣而已。人只见其生死荣枯，兴衰隆替，谓原如是者，而不知有数以居之。有数则极数足以知来，如网在纲，有条不紊，则得其一端，即可测其全部矣。圣人恐民无知，以为吉凶福祸，天所为也，不得有先知之明，不能获趋避之道。此圣人特以易卦示万物万事，而就其消息升降，定其进退行止，使民有所遵循，而犹以为未足，更设占卜之术，本蓍龟之灵，测事物之变。于是卜筮之道始明，而人民更得所指示，以克遂其生，安其居，乐其业，则世道永定，民治永和，岂非卜筮之功哉？通变之谓事者，事之与物，天地间两大分也。非物即事，非事即物，而二者亦犹同出异名者。惟物既众，惟事自繁。物有形有质，事则无之，然事亦有其形态，成为故名。故易之于物于事，一视其观。凡物之宜否，即事之吉凶；物之利害，即事之休戚。原鲜殊也。易卦爻少而事物多，物不可尽，事尤不可穷竭。而溯其所以成名者，则通变也。通于变易之道，推其迁移之机，则事也。易固以变易为重，本变以求数，因数以明用。易之数即变中来，不变无数可言。上言极数知来谓占，此言通变谓事，可见此事字，非指普通事也，乃指易之所谓事。易之事与易之物，皆为易数所存。欲明易数，舍物事外，无可求也。以事之变，较物尤易，变幻莫测，推移莫知，而唯圣人能测之知之，以其先握易之数，使变者不离其常，易者终复于正，则事也物也，皆易之假以示明，比之变易之道，事物之兼者焉。不从事物中求之，则事物何干于人？而易教何贵于用？唯以其通变而不滞于物，顺易而不悖于事，方足以推易之用，以至无穷。明天下之万事万物，莫不在瞬息万变中，生之成之，兴之废之，天固无心，而其变不可掩也。变以日亟，生以日繁，生生之谓易者，至此方见易道之大。易以一御万变，任其变而易不动，为其有终极。故知变不难，通变则难。何谓之通？时之三世，过去、现在、未来，皆时，而皆时在变中。变苟不能通，则三世之时不可明也。将何以知未来乎？又如物有三时，亦在变中，变少壮也，强盛也，衰老也，皆有其时，而非一日之变的。不通之，将何以知变之有终极乎？故通变者，通一切事物之变，而择其事，使民知此。易义所重者，易既重变，则通变尤为习物者所必先知。阴阳不测之谓神，此语过于精微，后人无从推测原旨。阴阳者，正是前一阴一阳之谓道。阴阳既分，为阳者轻清而上升，为阴者重浊而下降，故一离一合，互成交错之情。然阴阳自无形也，而有其精，精灵通于天神，神明发于物事，于是神道显焉。前已言显道神德行，神不可显而必显之，则圣人释易之所谓也。然何谓之神？此神字即神鬼言，阴鬼阳神，因其气而异其居，则凡为神为鬼，举不外阴阳不测四字。不测云者，神道即变化之象，不可测度也。盖神由阴阳之精生，通天之灵，覆物之灵，人在其中，唯有秉神道以通天，依神意以明数。神固不可测度，非神不可测度，乃阴阳二气变化推迁，无形无迹，若来若去，莫可捉摸，无从穷究，故谓之不可测度。然在阴阳初判，天地始分，有何不易测哉？以其越演越繁，越推越众。为阳者不知凡几，为阴者亦不知凡几，无时不在推变之中，无物不有生成之机，无位不见变幻之象。人无以名之，乃名为神。神则统一切变幻而无碍，御万事万物气数而有余，即天之能，通灵之用。天能无尽，神功亦无尽；灵用无垠，神功亦无垠。何哉？神无形者，附有形以飞腾；神无象，而随有象以发越。故神者，天地间之人尊为灵界之至高无上者。非谓物物有神，事事有神，而事物无时不在神用之中，人又安能外哉？神之至尊，天之至崇者，不与于人，而不知时与人接。何哉？阴阳二气为之。人物皆不得离阴阳以生以成，则何时何地，皆不得与神悖。悖神悖道，则害其生矣。以不得二气之和，尚安望身之能保哉？故阴阳者，造化本源，造物原力。无之则无造化，无造物，则无世界，则无万物万事之繁，万衍之盛，则何易可言哉？故本章以总结全节，实有深意存焉。Top，善书图书馆首页，善书目录，善书影片，善歌，道之宗旨，联络我们，查询善书，简体。易经证释下经第12册，第4章，第1节。乾道成男，坤道成女。乾知大始，坤作成物。乾以易知，坤以简能。易则易知，简则易从。易知则有亲，易从则有功。有亲则可久，有功则可大。可久则贤人之德，可大则贤人之业。易简而天下之理得矣。天下之理得，而成位乎其中矣。谨按第4章第1节，系今本上篇第1章第2节末四句，下接第3节为文。宣圣讲义。前章既提名乾坤，即于本章发挥乾坤之性行功能，故以乾坤所成所行者言之。后人因秦火之余，错入于第1章中，今正。乾坤乃易之最大关键，其性其能，紧根于太极。太极既判，成为二仪时，即现此二大物。此二大物，无以名之，名之曰乾与坤。乾与坤者，在造化中，鼓荡翕张，忽上忽下，旋动旋静，有大有小，时清时浊。清而上者乃为天，浊而下者乃为地。此天地之所成者也，然于是地中尚无所发展也。及天地既合，乾坤二大物与其气性，复相凝结，而或翕或张，于是乾之为道也，乃成人世之男子。坤之为道也，乃成人世之女子。故曰道，曰成也。乾之道既立世间男道，坤之道亦立世间女道。所谓人类二性，乃于此成立焉。万古不易不移，而皆从此开端。故曰乾知大始，坤作成物也。乾坤既如此之大而且普，无物不始，无物不成，可谓集天下之至繁至赜者矣。将有难以并顾，难以兼处之可虑。然而未足以知夫乾坤也。盖乾虽至大至始，而其为性则至简而至一。惟其至简，故无物不举；惟其至一，故无繁不统也。能举而统之，所以乾之为性与能也，惟一易字。若夫坤之所为，无类不育，无物不生，其为用更倍多而难于乾矣。似非常之艰巨，而坤秉太极自然之性气，为顺与柔。顺则无化不遂，柔则无物不服。事虽若繁难，而实则至简便也。故坤之性能，亦惟曰简。故曰乾以易知，坤以简能。惟其易知，故亦谓易矣。惟其易易，故更易知矣。所以然者，天下人心人性无不同，此太极之一。而此一者，即所谓天良也。天下之人，与物共之，惟人特多，物特少。人物皆同此天良，故易易，故易知也。坤之为物，以顺行而柔和，得太极之阴极，即二仪中之阴爻图者，所以其为能也，无不因人物自然之能以为能，故谓简，简故易从也。易知之知，实根于太极初行之一点芽茁。此一点原始之萌，最为真挚而一贯，所谓后天生于北极者也。或谓之极位，或谓之斗枢，而一切司令主生死者立焉。以此之故，转为东极。水生木而仁见焉，仁者亲也。故曰易知则有亲也。坤在西南方，主因乾与震之所为，其一切行事，皆自然随和，自然柔顺，如马之行地，如舟之行水，行其所无事，而功已见，不必更有所造作，有所更动，有所烦扰也。故曰易从则有功。为其有亲，故可以久而不变；为其有功，故可以广大而不至有所限隔。可久者，乃贤人之德，世之能治者，唯赖乎此。可大为贤人之业，世之治也，天下之平也，唯赖乎此。故曰易简而天下之理得矣。天下安宁，则天地得其位，万物遂其生。故曰天下之理得，而成位在其中矣。宗主附注：此节乃系承前节，直推乾坤之性与能而言者。宣圣所讲已甚明白，本无待于注解，唯对于详细意旨及现实学说，宣圣未言，吾今为之说明也。前章节所讲，已启乾坤之义，故本章节即接续言论之。旧本此文本在第一章下，因宣圣此次新修，特提出而改至此当然之地位。因上文言乾坤，乾坤究为如何，故非推其性能而详言之不可。故恰用此一节系辞也。此节系辞开首，即言乾道与坤道之所成，即言二卦之性与行。所谓天人交关处之大作用。二卦所为，本二卦之性。乾道刚而所成者，世间之男也；坤道柔而所成者，世间之女也。而二卦之所以能行其道，而有所成于造化者，则因乾之易知、坤之简能二大作用而已。此二大作用，则本于太极中唯一之玄性。仍不外前文所讲之仁与用字来源，亦即所谓神与知也。所谓知者，始于太极天一之水；所谓神者，出于甲乙之木。此水与木互相为用，而仁与义见焉。所谓四德本于二仪，二仪本于太极是也。而在乾与坤时，此等水木之来源，已自具于个中矣。唯其为先天太乙之自然作用，故乾之知也极其易。唯其易，故于世间一切之知识学理，皆易知之。此系辞所谓易则易知也。坤之性本先天太乙木三所生之火二，其为道至柔至顺，故于世间一切之物，无不生育，无不因随，常以万物自然之道以为道，故其用极简。推而演之，则天下莫不作而成焉。故系辞曰：坤以简能也。易知则天下人自然亲近之，故有亲也。简能则天下事自然而举行，故常有其功效，故有功也。有亲族，有亲情，远近如一，世界将为之同化，将来永无兵戈，岂非可久之道乎？故曰：有亲则可久也。其为德唯能感化天下，而事业遍于四海。四海之内外，人与事无不协和而茂盛，岂非可大之事乎？故曰：有功则可大也。此二大作用，即乾与坤之特性及特能也。宣圣虽讲，未便细碎言之，兹为晓明世人，不得不加详细耳。有乾之能而由其道，贤人之德也；有坤之能而由其道，贤人之业也。而贤人则夫子自度之辞，实则至此已为圣人之功用，岂但贤而已乎？又本节易字简字，含有政治上之秘诀，而赅一部周官运用之法，不可不知也。天下至大，民物至广，事类至繁，官职至夥，故不容以容易简便而行之也。然而苟亦有所矫揉造作，即立刻生弊而害乎民与国。此新莽与宋王安石以周官乱天下也。其乱天下也，岂周官之罪乎？不识圣人体天立极设官授职之本心，与当日天然条理之所在，又不知敬天理地，对于知之性与能之用，所谓易与简者，一概茫然，而但以私意改篡周官，故致大乱耳。今后若有圣贤者作，能体先天太乙自然之性能，而行乾之易，坤之简，虽统理全世界可也，而何至于有丝毫紊乱哉？此圣天所以不可思议者。今人动言大同思想，而无大同能力，因其不知此道故也。宣圣特命言将此注明，不但解经，且为现今人道之梯航焉。第4章第2节。夫乾，其静也专，其动也直，是以大生焉。夫坤，其静也翕，其动也辟，是以广生焉。广大配天地，变通配四时，阴阳之义配日月，易简之善配至德。子曰：易其至矣乎！夫易，圣人所以崇德而广业也。知崇礼卑，崇效天，卑法地。天地设位，而易行乎其中矣。谨按第4章第2节，系今本第6章第2、3节，下接第7章前七句为文。宣圣讲义。乾与坤二大一物，既经前文推演，而其性能之动静，究如何乎？实所急宜讲论者也。故本节特为申之。旧本错在6章，兹为更正。夫乾本性根于太极之中枢，太极之中枢为何？盖即先天之气所初凝者，其为气也，至纯至正，而又最一，即后世所谓太乙真神之所在。乾惟秉有此种性气，故于静而不动之本体上，见其为专一之态焉，为专一之用焉，为专一之能焉。故曰乾为天也。乾于天之清静无变化时，其为灵，常常为此专一之表示。若其有动而变化也，则行乎中正之直道，而无邪曲之途。所以然者，乾德秉乎至刚，为先天气胞中真气所灌注，故刚健推进，无止无息。故曰：天行健，君子以自强不息。天肇乎乾，乾则乎圣，天人一贯。凡希圣而志欲安天下者，其动静当如是也。坤亦根于太极之本体，惟乾所根于太极者，为奇为一；坤所根于太极者，为偶为两。为奇为一者，其性健，其行直；为偶为两者，其性柔，其行和。所以不相同也。不相同之中，则有相同之功用。功用何在？为太极之本量。乾有太极之性行，亦有太极之度量，故其静也专，其动也直，而于是大生焉。大者无所不至，太极之本量也。坤亦然。坤本太极之性能，其静也翕，其动也辟，而于是广生焉。广者无所不容，亦为太极之本量也。坤之翕字，正对乾之专字；坤之辟字，正对乾之直字。翕者对专，其义为两，而有互合之旨；辟对直，其义为两，而有互开之旨。皆由其成偶所得之性行也。坤是以次于乾耳。人但知乾德之静，而多昧于坤德之动，盖因知地静而未知其动故也。坤有静，复有动，其静也翕合造化大气，其动也开辟造化万有。天地间一切有生无生，有知无知，皆由此出。故于是而广生焉。广者对大而言，乾天至大，无所不覆；坤德至广，无所不载，所以称广也。群类万汇，无不由生，所以称其为广也。故坤德能配乾天耳。由是言之，则知易所谓乾坤二物之所谓广大者，实配造化中之天地。乾坤所有之性气，实配造化之阴阳。而阴阳之见，则专于日月。此等性能，变化不穷，则实配造化之四时焉。此天地日月、阴阳四时之所以成为人事也。古圣人特以一太极及二仪，二仪及乾坤测之，而无不灿然明备。一切文化礼教政治，皆由此立。故易之道，为世界无上之至道也。故当日记丘之陈言，于讲乾坤静动、乾坤易简之后，而为辞曰：易其至矣乎！夫易，圣人所以崇德而广业也。所以能崇德者，以乾坤之易简，配造化圣人之至德故也。知此崇德而以礼让出之，则人事无不得其宜，天下平矣。崇德之崇，效乎乾天也；卑礼之卑，效乎坤德也。天地立其位，而世道与人类，亦无不立其位矣。故曰天地设位，而易行乎其中矣。宗主附注：本节宣圣讲已甚明，但对于乾坤后天之理，未曾详言。以前于讲乾卦时，多已告知，故不再赘。兹为示其要旨而已。要旨所在，乾之静也，其为专之理如何？乾之动也，其为直之理如何？其专也，其直也，何以大生焉？坤之静也，其为翕也如何？及其动也，其为辟也如何？翕也辟也，何以广生焉？此等要旨，宣圣业已讲明，无可再注。但宣圣讲时，详于专与直，而少略于翕与辟。以乾之静动明，则坤之静动可知也；以乾之专，知坤之翕，以乾之直，知坤之辟故也。即所谓奇与偶之分别，阴与阳之关系所在耳。兹恐世人不明，特为再注。坤之静时，将太极中阴仪往内翕聚，即由前之乾爻图而纳坤之阴爻图也。故名之曰翕。翕者两仪合一，如世间所用风箱之意。盖翕字上从合，下从羽也。有乾天之刚气，即必承以坤德之柔性，气与性相济而风生，所以有翕之作用也。此在坤静时之状态也。若到动时，则于前之所谓翕者，发其两性之内翕，而成为两性之外张。于是前之聚者，今乃大开，是以用辟字也。此则经文中所含，而诸儒未尝明言者。且推此理，则今日一切科学所由发轫，所谓力学、电学、光学，莫不由此。吾国学者，诚能由此推阐而发明之，不难造出种种新器新机，以利民便国也。此则亦为注明，使今人注意。今人但知求新知识于异国，而不知反求于吾古圣经，何其舍近而骛远，不亦颠乎？第4章第3节：乾坤其易之蕴邪？乾坤成列，而易立乎其中矣。乾坤毁，则无以见易；易不可见，则天地或几乎息矣。子曰：乾坤其易之门邪？乾，阳物也；坤，阴物也。阴阳合德，而刚柔有体，以体天地之撰，以通神明之德。是故阖户谓之坤，辟户谓之乾，一阖一辟谓之变，往来不穷谓之通，见乃谓之象，形乃谓之器，制而用之谓之法，利用出入，民咸用之谓之神。谨按第4章第3节，系今本上篇第12章第3节，下接下篇第6章第1节，下接上篇第11章第4节。乾坤或几乎息矣句之乾坤二字，改天地二字。宣圣讲义。本节推言前节乾坤在造化人事上之较深理论及较大作用。前节但言乾坤易简之功，而其所以能运用此易简者，未及言之。故本节承上推言其所以然。旧本散在各章中，今更正之。乾坤所以能有如彼之功用者，如太极之本体，恰恰蕴其妙用于先天未发之前。所谓蕴者，人所不能见之太极中心也，亦即太极之最纯而最易者也。故于此节辞中，首曰乾坤其易之蕴邪，易者即代造化而言，实则即为无形之太极也。乾坤未发现时，为太极造化之蕴；已发现者，则为乾为坤，而列于八卦之首二卦。故曰乾坤成列，而易立乎其中矣。乾坤者，盖领起造化人物，而为其后天之主者也。若乾坤不能存在，而有毁坏之时，则其影响直感于造化机运，则天地将从此而息止，不复能生育人类万物矣。故曰乾坤毁，则无以见易，易不可见，则天地或几乎息矣。所谓易不可见者，在卜为卦象，在世为气运，不但指卦象而言。后儒因后又有乾坤几乎息句，故训前之乾坤为卦中之象，后之乾坤为造化之运，皆因天地二字之错简致然耳。兹已示明，可以晓然矣。此一小段，重在一蕴字。所以极端形容乾坤易简之性能，由何而发现者，惟其所以然，无可以言，而以一蕴字示之，使后世学者得于个中推阐造化人事之内部作用故也。此蕴字既明，然后再示乾坤既发成列后之大功用，其关于造化人事者为如何，而为文曰乾坤其易之门邪，即指乾坤由太极中心蕴藏之中，一旦发现，见于卦象及运象时，其为作用，譬如人事之门户。太极无乾坤，则八卦无由开出；天地无乾坤，则人类万物亦无由生发。是乾坤实为易造化之锁钥，故曰其为易之门乎。乾阳物也，坤阴物也。因前虽言乾坤易简之性能，而未言其性气，至此乃申言其性气焉。谓乾之为气也阳，凡一切卦一切事物之属于乾者，皆阳物也；坤之为气也阴，凡一切卦一切事物之属于坤者，皆阴物也。阴气与阳气合其感应，而通其德能时，则世间一切卦象物事之或刚或柔，皆有其相当之体，而无有所失。既无所失，则上天下地，一切构造及建设，皆得其宜矣。而上帝神明，亦皆安乐，而常与人类息息相通，天下真太平矣。故曰阴阳合德，而刚柔有体，以体天地之撰，以通神明之德。乾坤对于造化人事，其蕴也如彼，其开也如此，则乾坤之体用，殆可见矣。乾坤之功用，虽如此其大且广，然而不可以远求而不近体也。知其远而不知其近，则虽有卦象，虽当事权，无以用之。于是体察乾坤由动荡而发出时，所有之作用，处处密切，无一些漏缺。正如人处于屋中，乾坤是屋之门户，人若不开此门，何以生活？人若不阖此门，何以休息？所以片时离不得开阖之用也。阖户时，即是坤；开户时，即是乾。一阖一辟，正为一昼夜。当天时人事一度更易之际，所谓变也。既开矣，则可以往；既来矣，则可以阖。由此或往或来，欲来欲往，自由行动，各随其便，而适其宜，使民物皆得其宜，时地莫不顺遂，是以谓之通也。见此等或常或变，得宜得通者，谓之象，即卦与运所现者也。形诸事物，有一定之制作利用，而使民皆得用，是以谓之器也。民皆用之，日在其中，而不知其所以然，是以谓之神。宗主附注：此节圣讲极明，无可再注。但在末段之尾，形乃谓之器，制而用之谓之法，利用出入，民咸用之谓之神。宣圣但言其概略，未申明其内容者，以其关于现世科学及一切艺术，不愿多言，恐人习巧习诈，以害人道故也。然若深研此数语，即一制字，一出一入字，可以知物理上各种原则，不必再学他人矣。此等处，我古圣总以巧诈易起杀伤灭绝之道，故往往秘之而不肯明告也。此则今日学者所宜深察而反求之也。第5章第1节。易与天地准，故能弥纶天地之道。仰以观于天文，俯以察于地理，是故知幽明之故。原始反终，故知生死之说。精气为物，游魂为变，是故知鬼神之情状。与天地相似，故不违。知周乎万物，而道济天下，故不过。旁行而不流，乐知天命，故不忧。安土敦乎仁，故能爱。范围天地之化而不过，曲成物物而不遗，通乎昼夜之道而知，故神无方而易无体。天地设位，圣人成能，人谋鬼谋，百姓与能。八卦以象告，爻彖以情言，刚柔杂居，而吉凶可见矣。谨按：第5章，系本经第4章，下接下篇第12章第3节尾文。宣圣讲义：乾坤既明，而造化与易之关系，显然可知。其种种作用，关于天者，莫不关于人；抑亦关于人者，莫不关于天。关于人者，人之性行德能，足以体乾坤而参天地者也。关于天者，其运会变化，鬼神施为，足以主持乾坤者也。自古圣人，先明人事，而后明神事，以神事者人事之反，而天道之所行运者也。伏羲文王莫不如此。本经之要，在明占以为人事之趋避，故先明人事，而后明天道。先示易卦乾坤，而后示易之所关于鬼神。易含具万有，以乾坤蕴之门之，而于是能与天地之道及其量既相准齐。惟其相准齐也，故能弥纶天地之道，而含蓄大化也。弥者，漫而满之谓；纶者，贯而经之谓。谓天地之间，彻上彻下，四方内外，无不皆至也。圣人特以此仰观于天文，俯察于地理，于是乎能知幽明鬼神之故，而明死生之说。所以然者，实由乾坤阴阳之表现而知之。盖乾之表现在天，天之一切日星云雾，或明或暗，有晴有阴。坤之表现在地，地之所有一切山岳河渠，高陵深谷，其所会通，或昼或夜，有光有彩。此皆天文地理之自然情状，而圣人乃能观察之，更反求于天地人原始之所由，而推之于其终，复由终而测其所由始，而于是知幽明与生死之说矣。以原始反终，而知幽明死生之理，更由精气为物，游魂为变，而知鬼神之情状。于是圣人体易之道，其德性行能，与天地相似，故能不违乎一切。其知识度量，能周遍于万物，而无少遗。故其为道能济天下，而不有所过，旁行四达，而不有所激流也。乐乎天理之当然，而深知天命之所在，故不有所忧患。安土者安己以安百姓，敦仁者敦己以敦民德也。故能全其爱理，爱理全则天地之心完满无缺矣。故能范围天地之化而不过，曲成万物而不遗，通乎昼夜之道而知神。所以然者，皆体易乾坤之性行德能而成也。故于是见神之无方，而易之无体也。既明乎乾坤之妙用，能如此弥纶天地而与之准，则知天地设位之所以，亦知圣人成能之所以，发明神鬼之真理及情状，乃可以主乎占卜之中枢矣。所以人谋鬼谋而无不合德，足以参天两地而成乎人，一贯幽明而济乎世。于是亦知八卦所有形象，能于自然而然之中告示于人，爻文能于自然而然之中言语于人，是八卦以象告而实以神告也。384爻以情言，而实以神言也。但神特借卦爻以示于人耳。卦爻之兆，则由阴阳刚柔。阴阳刚柔之所以能见，则由于数。数之起，则由于后天与先天相联系之蓍与象也。明蓍之数而知其象，则吉凶可见，而趋避明矣。故下章专言象与数也。宗主附注：本章专言神之体用，及其见于实地间之一切功果。神者天之主，即说卦中所谓妙万物而为神者也。此即最高主宰，以及阳阴各司，如五方上帝、五岳岳帝、四渎水主、文昌司命各神皆是。鬼则为人间精气所化生者，左传所称其取精多，用物弘，故其魂魄强，故能为厉。子产盖深明此等学理，故能言之凿凿。取精多者，其所食息自养者饶足也。大凡极奢极味，而尽天下之美物者，摄其精英，故其气质常强盛。用弘者所居使然，譬以诸侯大夫之自奉，种种颐养，有其伟大之养成而不自知，即孟子所谓其居使之然。有此二者，则于死后魂魄凝聚而不易散，其强死者尤甚。古今来厉鬼皆属此种，为天神之次位，常供其役于诸神，而为卜筮之主从焉。故易系辞特明之。旧本错在诸章，今宣圣更正其文，集合于此章中。至于卜筮既成，则人之心意先有所主谋，祝告之于神鬼，而鬼神爻书先言神鬼，人祝实祝神而鬼传之也。后言鬼神，神有命而鬼示之也。示其吉凶当然之效果于人所问之中，似若鬼神亦与其谋也。故曰人谋鬼谋，但言鬼不言神者，因卑以及尊也。且鬼谋乃实有其事，如左传所载曹社鬼谋成矣。卜筮既定，人事既立，圣人之德能显然，则天下百姓皆与圣人之能而归从之。是易以乾坤阴阳辟阖造化，而示其象于卦，示其言于爻，示其刚柔作用于数，而亦主之以鬼神，行之以圣人也。行之圣人，故能趋吉避凶，而有大庇于斯世矣。此本章之要旨，宣圣未尽言者，言略释如此云。第6章第1节。天一地二，天三地四，天五地六，天7地8，天9地10。天数5，地数5，五位相得而各有合。天数20有5，地数30，凡天地之数50有5。此所以成变化而行鬼神也。大衍之数50，其用40有9，分而为二以象两，挂一以象三，揲之以四以象四时，归奇于扐以象闰，5岁再闰，故再扐而后挂。乾之策210有6，坤之策140有4，凡300有60，当期之日。二篇之策，万有1520，当万物之数也。是故四营而成易，10有8变而成卦，八卦而小成，引而伸之，触类而长之，天下之能事毕矣。夫易广矣大矣，以言乎远则不御，以言乎迩则静而正，以言乎天地之间则备矣。是以明于天之道，而察于民之故，是兴神物以前民用。圣人以此斋戒，以神明其德夫。谨按：第6章系今本上篇第9章第1、2、3、4节，乃第5节前六句，下接第6章第1节，下接上篇第11章第3节为文。宣圣讲义。本章于释明天地鬼神之后，再详示易之数理，紧承上章而言也。开始即明告天地之数，由是望成乾坤性能作用，而推其数运也。天1地2至天9地10之文是也。然此等非无据而然也，全根据于河图洛书而来。知河图洛书，即知此矣。后儒讲之最详且备，丘不更置词矣。今但示人所未易明者，如河图洛书，皆以五为中心，而河图之中有十数，盖先天而欲为后天之数，倍数而更为全数之用也。东方之3与8，西方之9与4，北方之1与6，南方之7与2，再合洛书戴九履一、左三右七前后之数，而成为天地之全。分言之，则天为奇，地为偶，由奇交偶，由偶成奇，而造化人类及万物，皆由此生。唯以中心之五数合成其中心之十数，而谓50为大衍之数也。故揲蓍以大衍数为准，其揲之之法，后儒及卜者言之尤详，不更论。但论其关于神明者，关于德行者。盖蓍草虽为神物，具无上灵性，能知往来，然上必赖乎鬼神，下必依乎人心。若人心不动，鬼神不应，而蓍虽灵，亦不能自告其任何吉凶也。故易之道，虽云天道，犹重人事焉。人之德行，苟不敦笃，而放辟邪侈，则厥心不诚。厥心不诚，则虽卜而蓍不告也。非蓍不告，乃神不告耳。故知蓍虽具有天地之全数，犹必赖人心中之全数，以先成之也。人心中之全数为何？即圣人之德是也。圣人之德，有九以合六，有三以成五，而适得乎天地之中。故本章结于神明之德，盖明天道而察于民之故，所以能兴神物以前民用也。此后人所未知也。宗主附注。此章专言天地气数，为揲蓍成卦之原理，即一切天道人事数理之准则，含其一切哲学科学之原则及方式。今人但知求欧西算术公式诸学，而不知其大原实自吾中国之图书中也。河图详示此基数，所谓东方有3、8，南方有2、7，西方有4、9，北方有1、6，中央有5，5而10之倍数成焉。由先天太一而生二，由二而生三，自3加1而为4，自3加2而成5，自5加1而为6，自5加2而成7，自5加3而为8，自5加4而成9。此数之所以倍也。太一生化先有此数，而后乃有气与象焉。故左传曰：物生而后有数，数而后有滋，滋而后有象。万物人类，皆同此运。不过生化之道，有顺有逆。天道左行，北方之一与六合，而水生焉，所谓天一生水，地六成之是也。西方四与九合，而金生焉，所谓天九生金，而地四成之是也。南方二与七合，而火生焉，所谓天七生火，而地二成之，亦曰地二生火，而天七成之。东方三与八合，而木生焉，所谓天三生木，而地八成之是也。中央五与十合，而土生焉，所谓天五生土，而地十成之是也。其顺行也，则自北方之一与西方之九相合，自北方之六与西方之四相合，而成倍数焉。倍数者，即左传所谓盈数也。盖数不盈满，则不前进。故其数之合者，必取盈倍之数焉。再自南方之二，合东方之八，自南方之七，合东方之三，而亦成倍数焉。此顺行之道也。自有而归于无，自生而入于死之途也。若夫逆道则右旋，所谓地道右行也。自坎之方，而生震之方，自震之方，而生离之方，自离之方，而生坤之方，自坤之方，而生兑之方，自兑之方，而生乾之方，自乾之方，而复入于坎焉。其间以北东方之艮，为其发收之机关；以东南方之巽，为其推扬之枢纽焉。故自东方木运之三数，与南方火运之七数相合，而有火木之同德焉。自东方木运之八数，与南方火运之二数相合，而有木火之相生焉。自西方金运之四数，与北方水运之六数相合，而水金相合之德生焉。自西方金运之九数，与北方水运之一数相合，而金水相生之意乃生焉。万物人类，皆由此推迁而来。故此道谓逆道，由死而生之途也。人之生也，顺其所欲，则就死路，而日入于乾坤之中；若自修行，则就生路，而日返于离震之乡。一西一东，一北一南，人自择之而已。又天道地道人道，皆以五为其中心枢纽，而永无变改也。盖太极之中心所在，亦即太一神主之所独运其枢者也。故自古以来，有此五气，即有五行；有此五行，即有五常；有此五常，即有五伦；有此五伦，即有五教。以至于今，虽全世界之广大，万教并立，然终不能出乎道儒佛耶回之外者也。正以此也。汝人士但明其一，而遗其余，故知神教，而即不知人事，已知人事，又即迷于神教矣。如哲理而忘科学，知科学而忘哲理，得其全者，举世无有一二人焉。此世所以大乱而不止也。噫！圣人传经，盖深有望于斯哉。第7章第1节。是故易者象也，象也者像也，彖者材也，爻也者，效天下之动者也。爻象动乎内，是故吉凶生而悔吝著也。吉凶见乎外，功业见乎变，圣人之情见乎辞。圣人设卦观象，系辞焉而明吉凶，刚柔相推，而生变化。彖者言乎象者也，爻者言乎变者也，吉凶者言乎其失得也，悔吝者言乎其小疵也，无咎者善补过也。是故吉凶者，失得之象也；悔吝者，忧虞之象也；变化者，进退之象也；刚柔者，画夜之象也。六爻之动，三极之道也。是故列贵贱者存乎位，齐大小者存乎卦，辨吉凶者存乎辞，忧悔吝者存乎介，震无咎者存乎悔。是故卦有大小，辞有险易。辞也者，各指其所之。是故君子所居而安者，易之序也；所乐而玩者，爻之辞也。是故君子居则观其象而玩其辞，动则观其变而玩其占。是以自天佑之，吉无不利。谨按：第7章系今本下篇第3章第1节，下接下篇第1章第3节后四句，并将第3章第1节末句移至第1章第3节后四句中，下接上篇第2章第1节，下接第3章第1节，下接第2章第2节，下接第3章第2节，下接第2章第3节为文。宣圣讲义。本章于言数之后，而专言象及彖爻之义焉。旧本散在各篇，兹更正之。易道乃剖析造化之书，造化含具万有，岂易剖析？不得已而因数示其象焉。象位而万物之情皆赅于其内，可以无遗无漏。其所因者数也，其所见者彖也，其所示者爻也，其所成者卦也。而象之为象，乃相似以括之意也。天地万物，胥不外乎其类，故有象而万类举矣。此开天一画至周天之数之所则也。故曰易者象也，象也者像也，彖者材也，爻也者效天下之动者也。唯其效天下之动，故能彻内彻外，自常至变，有阴有阳。故曰爻象动乎内，吉凶见乎外，功业见乎变，圣人之情见乎辞也。圣人因此设卦观象，系辞焉而明吉凶，刚柔相推，而所有卦中及当身之变化，皆由此而生。小之以谋一己之身家，大之以谋国社稷天下，莫不皆然也。盖重在观玩彖象爻辞，以明其得失悔吝与吉凶耳。彖即是其象之情状，爻即是其卦之变动，吉凶即是其所占之得失，悔吝即是其人之有否过失及疵颣，无咎即是人能以善道自处，虽当有咎失之际，可以无之也，故谓之善补过也。然则吉凶者，得失之象；悔吝者，忧虞之象；变化者，进退之象；刚柔者，画夜之象。知此则知六爻之静与动，乃天地人三极之道也。卦爻如是，天地人亦皆如是。所谓是地者，正须体此以行之。故列贵贱者，存乎其所居之位，此包括天地人而言。齐大小者，存乎其所占之卦。辨吉凶者，存乎其卦爻所具之辞。若忧其有悔吝，则当于善恶初萌于心中时，即自提醒，勿为所误，谓之存乎介也。若震动于无咎之际，恐当身有所咎戾时，则必自以天良之发动，而生出悔悟之心，谓之存乎悔也。是故卦有大小，辞有险易，各就其大小险易，而自体察之，以为趋避。故趋避全视其辞之所之，故重言之耳。君子所居而能安者，以其能明易之位序也。所乐而观玩之，深得天理人心之当然者，即在体察此卦爻之辞也。是以君子居则观其象，动则观其变，而玩其占。言静时亦当如卦爻之静象，谧谧不动，巍巍有容，而能自得。若于行动之时，亦当效法卦爻之动爻，察其变出者，为阴为阳，或中不中，或正不正，或有咎戾与否，或有吉凶与否，而后以身乃始能依其法则方向而动也。是以为观其象，是以为观其变也。二者皆重在玩其占一句，能如此则天佑之，吉无不利矣。宗主附注：本章所录爻象动乎内一句，应在爻也者效天下之动者也句下，并由是故吉凶生而悔吝著也句下，接吉凶见乎外三句。宣圣对于系传讲义，既正其章节，复释其意旨，绝非后儒所能及。故其所言，皆一贯而下，自相串系，无或有丝毫牵强之处。盖因当日系辞本如是，而后人因兵火凌乱，遂至于紊其序耳。兹则于4000年后，更复旧观，虽圣师之力，亦诸人诚心所致。本章专言象中之彖爻各旨，自第一章后，一步一步递推而出，先言易之大体，次言易之作用，再次言易之二仪，再次言乾坤性能，再次言圣人体乾坤之德，再次言鬼神之所以然，再次言易数之所成，再次言易象，即本章所讲是矣。天地之间，万物万类，皆由太极之纯一处，化生为有。有之后则其数乃彰，彰而后有其形象焉。天地人物，莫不尽然。易者将以想象天地人物之真迹，而为之判断是非吉凶，故首重数而复重象也。象之中含有数，数之中含有象，二者未易分别，但就彖爻之所形，可以谓之象也。其彖爻所形，则非能尽图画而出也。只不过在阳爻图、阳爻图刚柔之间而已。彖爻之象，非可以立其形状于前，不过就其卦之大小阴阳，及其爻之动静上下，而察之耳。彼数者皆必赖乎辞也。故彖爻虽为卦之象，而实则皆藉辞以传者也。故象与数，数与辞，浑然相依而莫可辨认。圣人教人于莫可辨认之中，而辨认之，此本章各节所讲者也。宣圣示之已明，无繁言再为多口，但对于人所易惑者，加以提醒而已。宣圣讲义，对于人所共知之字句，不多云及，唯对于人难明白之字句，详为讲明。如本节存乎介，存乎悔，与玩其辞，观其变各句，皆精为诠释。今犹恐人之不明，更注解之。介者如今人所谓媒介者之意。媒介者处于男女之间，将男女双方之意互相通达，为之成就焉。今易所谓存乎介者，即吾心中善恶二念，互相萌动，而有不安之状。此时即速借此中立之介，而为之调和使适中，则善自为立，而恶自从之。恶不夺善矣。恶不夺善，则有吉无凶，故曰存乎介也。此介字即俗人所谓介意之介字。因人皆有天良，一经恶事恶念相感动时，则其天良之心必一动。故人遇事有介意之作用，必须利用此作用，以自为修复及应事之道，故曰存乎也。悔字乃圣功最大关键，无论何等圣贤，皆由此悔字中来。人苟能悔，则德性日修，物欲日消，而一切咎戾不幸之事件，自然消灭于无有。及其所至，阴消而阳长，可以希圣而希天也。是悔字之大功用也。而占卜易卦，尤重乎悔，悔则无咎责之事，其所关于万民行为者更巨。盖人无事则不占，占则必有事。圣人教人以悔，救却天下多少不祥之事，弭却天下多少祸乱之运，以此知其关系之大且远矣。至于圣人境与卦爻之境象相合，所谓居则观其象，君子动则与变出之爻象，相后先而左右之。宣圣已言之甚明，无须更注矣。第8章第1节：圣人有以见天下之赜，而拟诸其形容，象其物宜，是故谓之象。圣人有以见天下之动，而观其会通，以行其典礼，系辞焉以断其吉凶，是故谓之爻。言天下之至赜而不可恶也，言天下之至动而不可乱也。拟之而后言，议之而后动，拟议以成其变化。子曰：书不尽言，言不尽意。然则圣人之意，其不可见乎？子曰：圣人立象以尽意，设卦以尽情伪，系辞焉以尽其言，变而通之以尽利，鼓之舞之以尽神。是故形而上者谓之道，形而下者谓之器，化而裁之谓之变，推而行之谓之通，举而错之天下之民，谓之事业。是故夫象，圣人有以见天下之宜，而拟诸其形容，象其物宜，是故谓之象。圣人有以见天下之动，而观其会通，以行其典礼，系辞焉以断其吉凶，是故谓之爻。极天下之赜者存乎卦，鼓天下之动者存乎辞，化而裁之存乎变，推而行之存乎通，神而明之存乎其人，默而成之，不言而信，存乎德行。谨按：第8章系经本上篇第8章前三节，下接上篇第12章第2、4、5、6之四节为文。宣圣讲义。易之为道，自数成象，自象成卦，自卦成变，而爻位存乎其中，言辞寓乎其内，一切运气动向、行为功效，皆在焉。圣人之初为易也，以一数生二，二而起四，四而倍八，八与八乘而为全卦。卦各有其三才，因而重之，故爻生焉。爻又有变，而万物万事乃取则焉。万物万事有则，而天下之至赜者，乃不复赜，而可以一之矣。故数生而象即可以该之，即阳爻图、阴爻图之所该也。故曰圣人有以见天下之赜，而拟诸其形容也。各爻有各爻之象，各卦有各卦之象。其爻之象，象其小者也；其卦之象，象其大者也。各以其象，象天下万物万事，而自能概括之。此先天后天之妙，本至神至奇，而不可思议，有如此也。故曰象其物宜，是故谓之象也。凡有象者，非常然也，是必有其变焉。常者象之一现，变者象之再现。再现而天地人之妙用乃见矣。是以爻与爻交而情见，卦与卦交而变生，物与物交而态见，事与事交而会生，人与人交而物乃大变矣。古今来多少治乱兴亡，皆由于是；礼乐政治，皆出于是；吉凶成败，皆定于是。于是可以教天下而错诸大道，是以谓之道，谓之教也。故曰圣人有以见天下之动，而观其会通，以行其典礼，系辞焉以断其吉凶，是故谓之爻。言皆由爻生也。卦由爻生，爻由象见，象不可尽示，而爻不可尽明，于是乎又有辞以明之，故易复归重于辞也。曰系辞焉，曰不可恶也，不可乱也，皆十分郑重而敬慎其事者也。良以辞之立也，将以教天下之人，不独以断一时之吉凶；将以奠万世之运，不独以成一时之治乱也。故其关系至重至大至远，而不可不敬以持之。必也于未立辞之先，自洗其心而涤其虑，极静至平，无纤尘染于其间，无点物扰于其际，而以神明遇之，则先天之机已出，而后立言焉，则所言者不但可以为常，亦可以为变；不但可以为政，亦可以为教。故曰：言天下之至赜而不可恶也，言天下之至动而不可乱也。拟之而后言，议之而后动，拟议以成其变化。所议所拟之谓者，即含有作易系辞时所言，宜先拟先议，而后看其爻之爻辞，动变爻之变辞。故曰：拟之而后言，议之而后动也。然圣人于千秋之前，已自得见其先天之大道，太极真神，其灵至诚至全，而尚有拟议衷出，则知圣人之敬慎不苟为如何，而圣人之体敬与易益明矣。故此二句，亦含有占卜者之对于卦爻辞及变动时，自身所处之地位如何，应如何行动而言，亦即指占得某卦时，某爻为自身，某爻有变动，变出为何爻、为何性、何方向、何吉凶，自身即拟此等卦爻之象，而后敢对人发言也。再观此等爻卦变出之时位，而后敢依之行动，否则绝不敢轻于发言，轻于行动。盖一有所轻言轻动，即惹是非而成凶咎也。故曰：拟之而后言，议之而后动也。知此道，则知圣人之立象与立言之大旨及苦心矣。然世间事物太繁且赜，世人每苦常言之不足以尽也。故又作为问答之辞，而有下数节之文。盖不探夫先天后天之真迹，则虽有象与辞，未足以该天下之万事万物也。苟探先天后天之原本，则上自天，下至地，中而人，外而物，莫不俱该于个中矣。故曰：形而上者谓之道，形而下者谓之器。道者，即象辞之发扬乎乾坤之体者也；器者，即象效发扬乎乾坤之用者也。凡属其体者，即人即物，而各主于天；凡属于用者，即物即人，而皆主乎地。在天者，常行其化于地，道之见端也；在地者，常行其功于天，器之见端也。道与器合，而后利乃生焉，贞乃成焉。故天地之道，贵乎利贞，而赖乎道与器之精微。此是地也，在此道与器至至作用之际，圣人依先后天自然之法，而体夫太一之至神，故能恰当其妙，而无过不及之患。所以能举天下之精粗而一贯之，物有物之利，事有事之贞，人生其间，运而用之，莫不尽善，以至于国家人民，皆有其业，而无复一夫之失所矣。故曰：化而裁之谓之变，推而行之谓之通，举而错之天下之民，谓之事业。此下即接是故夫象圣人一段，虽与前文重复，然系以知其节段，故不能无。然知前文之旨，即知此旨矣。所以必有此文者，往复叮咛之辞也。且此文稍有不同者，即发明前文鼓之舞之以尽神之意。所以能鼓之舞之者，以存乎其人故也。存乎其人，正即中庸所谓地道敏树、为政在人之旨，人存则政举，人亡则政息之意也。易之广大精微，尤且非其人不能体而明之，非其人不能体而行之。盖易道苟明，而天下之邪慝俱息矣；易道苟行，则天下之大业皆举，而世界太平无事，人民各安其所，岂非至大至精之事？倘非其人，失其宜，安能明之行之哉？故曰神而明之，存乎其人。所以贵乎人者，以有德行修道，使道与器即哲学与科学一致而运用之，以广庇天下生灵。故曰默而成之，不言而信，存乎德行也。宗主附注：此章承上专言象，而象之分别，则为卦与爻也。象之简略者为形，其详尽者为意。形分上下，而意有精粗。形上者道之谓，形下者器之谓，意精者卦之爻，意粗者卦之表。故就器而但观其表，则唯有见其为繁赜，而可恶厌之事，几于不可究诘。然象之存也，圣人已自寓其至玄至妙之理于其中矣。诚以天地间一切造化，非可以口舌纸笔尽其能事。所谓书不尽言，言不尽意也。圣人是以立象以尽意，凡人言语之不能尽传者，而以此象示之也。更推象以设卦，而意乃大明焉，情与伪乃大见焉。犹有所未知，更于每卦每爻之下，而系以辞焉，尽其意旨之所在，或常或变，变而又生一卦一爻，则必有其会通之处。心焉知之，神焉明之，于自然而然之中，恰得其妙。故不觉鼓之舞之，而天地造化神妙之道乃呈于世中。故为此数者，可以尽乎言与意及象与形也。尽乎此数者，则造化无不尽，故曰以尽利以尽神也。故此象非空洞无着之象，乃自河图洛书中，确凿有据有形有数之象也。此象初分为阴阳刚柔，继分为上下燥湿虚实奇偶也。故自阳爻图、阴爻图之象，而生造化一切性象，乃有此水火山泽雷风之象与物焉。凡此六者，与天地合撰，乃为八卦。故天下无论数万亿万，至繁至赜之数运事情，总不能出乎此八者之外，亦犹百物之不能外乎五行也。五行寓于八卦，八卦行其五行，而造化人事，于此形成，于此推迁焉。故圣人立象设卦而分爻焉。自章首言有以见天下之至赜，而拟诸其形容，象其物宜，言其大象，亦指天地水火山泽雷风而言，即以卦论也。继言有以见天下之至动，而观其会通，以行其典礼，系辞焉以断其吉凶，指八卦之384爻而言，凡后之各卦各爻变化及训辞皆在焉。故于本章系辞中，先示其要旨，下章即言占卦之法与察卦之方。二章明而后举出64卦之最著者以示人，使万古知训诰身心之所在也。此宣圣系易之本心，原文为后人所乱，今更正如初，而使言注之如此云。第9章第1节：易有圣人之道四焉：以言者尚其辞，以动者尚其变，以制器者尚其象，以卜筮者尚其占。是以君子将有为也，将有行也，问焉而以言，其受命也如响，无有远近幽深，遂知来物。非天下之至精，其孰能与于此？参伍以变，错综其数，通其变，遂成天地之文；极其数，遂定天下之象。非天下之至变，其孰能与于此？易无思也，无为也，寂然不动，感而遂通天下之故。非天下之至神，其孰能与于此？夫易，圣人所以极深而研几也。唯深也，故能通天下之志；唯几也，故能成天下之务；唯神也，故不疾而速，不行而至。子曰：易有圣人之道四焉，此之谓也。易之为书也不可远，为道也屡迁，变动不居，周流六虚，上下无常，刚柔相易，不可为典要，唯变所适。其出入以度，外内使知惧，又明于忧患与故，无有师保，如临父母。初率其辞而揆其方，既有典常，苟非其人，道不虚行。谨按第9章系今本上篇第10章下接下篇第8章为文。宣圣讲义。本章仍承前二章言象与占，而兼示其占卜之用，故开始即言易占四要。四要者，辞变象占也。此四要明，则于易卦之所含具者，可以随时随机，而知其妙秘。此所以先示四要耳。所谓以所谓尚者，言以易道而尚其卦爻之所具者也。自上古至中古，圣人既体天地人物自然之造化，立此易卦。故凡遇事而欲以有为有行之时，敬问于神，而神即借此卦占以告。言其受命也，如耳提面对也。故于所问之事，无不恰合如知响之应。不论远近之地，不论幽深之境，皆能烛照分明，遂知未来之事与物。自非天下至精，其孰能与于此？参伍综错，皆易卦爻互相纠合之称，后人已明不赘。其参伍综错之数，既已生出，则象之变化，亦自繁赜离合，极天下之至奇与至宜。圣人能通而极之，能通则成天地之文，能极则定天下之象。圣人如此，而占者亦宜体此也。盖自河图洛书而来，伏羲文周所著卦爻之数，莫有备其变化如此者。易之数象，于是为至妙而至神矣。非天下之至变者，其孰能与于此？此等处经处变之道，唯赖于龟蓍之示。然龟蓍虽神物，而非人主之于下，神主之于上，不能示其经与变也。故尤须重乎人也。知易之道重乎人与神，则知占易之道矣。故于系辞示象数后，特示此占易之道，曰易无思也，无为也。此二无字，即言人心当体太极之前，一无所有之景象，而毫不沾着，方能自得心体之本来真如。此真如亦即太一，真神所在者也。后人所谓无极而太极之无极是也。然无须再于无下加极字，使人迷离。盖太极至无之处，即是至一至神主宰，何以言无极乎？唯太上言无为，则深合太极之原理。此处言无思无为，正是太上无为清净妙境，能自清净无思无虑，便能真静，静定相连。所谓能安能虑能得者，故太上亦曰无为而无不为。易之卦爻未现之前，占者诚能如此无思无为，则能感动神明。于卦爻现出时，呈必合之数与象，恰与当时环境事实相呼应，而告之以行事之准则。故曰寂然不动，感而遂通天下之故。此寂然不动者，乃先天之元体，后天之根门，人与神相通之中枢。不过即龟蓍而得知其数与象耳，非专指龟蓍之能也。后儒注解，将寂然不动，专就龟蓍而言，未免太偏，不可尽从。龟蓍虽有灵，非人与神不能感也。故下句感而遂通，乃明指人神及事实而言，岂专言无知之龟蓍乎？后儒谬矣。知此则知易卜乃极深研几之事。惟其为深也，故能通达天下万民万物之心志，而无所隔阂，如镜之见形。惟其为几也，故能成就天下之事物事业，而无有不周且至，如经之纬，如机之杼焉。此所以极其弥纶天地之能事，而尽其变化。变化至极端时，则神生焉。惟其为神也，故不疾而速，不行而至，为最秘妙不可测事。此其所以亘古及今，而常主乎天地造化者也。然至常者无常，至久者不久，盖易重推迁，不重故常也。易有圣人之道者，以其天地造化有如此之四要，无常无久而能变能通也。故曰：易之为书也不可远，为道也屡迁，变动不居，周流六虚，上下无常，刚柔相易，不可为典要，惟变所适。其为道然也。惟其变化不居，故圣人教人于卦爻出入变成之象及辞，必先观察之，以自度料如何，而恒存恐惧之心，唯恐有咎戾凶险，而兢兢业业，自修厥德，自备厥事，无纤微之失德与失备也。故曰：使知惧，又明于忧患与故，无有师保，如临父母也。此等皆存于易之卦爻辞中，而示其方法，无纤微之不备，即前四要之事，所谓辞变象占者。故曰：初率其辞而揆其方，既有典常，苟非其人，道不虚行。前言不可为典要者，言不可视为常典而拘泥之也。此言既有典常者，言卦爻辞所示之法则典常也。人自修其德行，无思无为，寂然不动，而得先天之本，如后天之象数，以明天下之事，而通天下之志，遂以成天下之务。故人能与神相通，以主乎造化，是以天地之间，惟人为贵。故曰：苟非其人，道不虚行也。宗主附注：易有圣人之道四种，此四者即卦之数与象及其变化法则辞义也。所谓以言者尚其辞，其辞指卦之卦辞、彖辞、爻辞也。以言二字，指占卜之人欲于言语时，则取其辞也。以动者尚其变，其变指卦爻之变，乃所变出之卦爻而言。以动二字，亦谓卜筮之人有所举动时，则取其变化而行之也。以制品者尚其象，其象指卦爻之数与象也。以制器三字，亦谓占卜之人，言其人欲有所制作器物时，则取卦爻之象，而仿效为之，以利天下也。以卜筮者尚其占，其占指卦爻之占也。以卜筮者，明指卜者而言，与前正同其语气，言卜者取易卦爻所占得之兆，以自度而以之行事也。此四者，非圣人莫知，亦非圣人莫能推而行之尽致也。故曰：有圣人之道焉。然凡人若果体验圣人所以以之尚之之道，而敬慎自修，清净自持，常使己心无思无为，廓然而虚，谧然而密，公然而无所偏倚，则人之本心自亦寂然不动，上与神接，下与蓍龟相通，而能知来察往，与圣人无少殊异。此则古圣教人及孔子系辞之本心也。故本章开首即言此，一则承前章无思无为感而遂通之旨，一则启后各章古圣制作及各卦爻之解释也。有此先提之注语，则前后一切自明矣。惟制器一项，为今世科学作用，宣圣未肯明言，命言注及。盖此器字即承前形下为器之器字而来。器者，物用之成为器械者也。在未成器械之前，其原理无从知晓。吾国古圣，如后文所谓宓羲、轩辕诸圣帝，观天之象，察地之理，参合图书之秘，由易而见卦，由卦而见爻，由卦爻而生变，由变化而成象占焉。于是乎由易象占之中，发明一切物理之原则原理，而依之以制作器械及一切机化之物。此吾国科学初发轫时之最要典型也。今日西人无识者，动言中国无发明家，岂知世界文化与科学之导源，完全由于我中国古圣。若无此等发明，则彼等亦绝无由发见今日声光电化之进步，虽至今犹为蛮荒时代可也。然则世界文明之渊源，不自吾中国易道而来，由何来乎？此等要旨，近世青年绝对不知，故不得不为之著出云。第10章第1节。易之为书也，广大悉备，有天道焉，有人道焉，有地道焉，兼三才而两之，故六。六者非他也，三才之道也。道有变动，故曰爻；爻有等，故曰物；物相杂，故曰文；文不当，故吉凶生焉。易之为书也，原始要终，以为质也。六爻相杂，唯其时物也。其初难知，其上易知，本末也。初辞拟之，卒成之终。若夫杂物撰德，辨是与非，则非其中爻不备。噫！亦要存亡吉凶，则居可知矣。知者观其彖辞，则思过半矣。二与四，同功而异位，其善不同。二多誉，四多惧，近也。柔之为道，不利远者，其要无咎，其用柔中也。三与五，同功而异位，三多凶，五多功，贵贱之等也。其柔危，其刚胜邪？阳卦多阴，阴卦多阳，其故何也？阳卦奇，阴卦偶。其德行何也？阳一君而二民，君子之道也；阴二君而一民，小人之道也。谨按：第10章系经本下篇第10章全文，并下接第9章全文，下接第4章全文为文。宣圣讲义。本章承前象卦之意，而详示其卦之所以成，及卦中各爻之时位性行与变化吉凶，亦正所以启后文所言各卦爻者也。卦本乎易之太极，太极既现，天地乃开，人及万物生于其中，芸芸万象，莫不包罗；蠢蠢兆民，莫不以孕。以易之广大悉备，前章中固已言及，而兹复言之者，以明易卦之相重，其中具有天地人三才之道也。三才立，而卦之性行功效乃见，而六爻各效其能。六爻备，而三才益明，变动越出，吉凶互见焉。唯此三才中之六爻，虽相互杂，阴阳各殊，上下不一，正不正不同，时不时不合，所以有不易知者。系辞于此，先示其各卦爻之概，而言其用焉。故曰道有变动，爻有等级，而物相杂，文有当有不当也。苟欲知此理，非依乎易道原始要终，以求其性质，而测其爻位不可。以卦爻之杂错往来，是生时物故也。凡一卦中之初爻，不易知晓，因初爻居于最下之地位，其所怀抱至为暗昧，而其行动亦至微昧，故不易知也。至于一卦之上爻，则于四五爻既已显示性能之后，其或臧或否，或吉或凶，可以一望而知。故曰：其初难知，其上易知。此二爻初系一卦之本，上系一卦之末，故曰本末也。初不易知，必须拟之而后能知；上易知，故能成之终也。此等例在64卦中最多，后儒皆知，无须多言。卦之成也，由于爻爻之相与也，谓之撰。爻之刚柔不同，谓之杂物；爻之中正不同，谓之撰德。上下远近，动与不动，而是非生焉。是非之中也，乃为圣人之德。故必取乎卦之内外中位，苟得乎其中，而又刚柔适当其阴阳之位，是谓之正。中而且正，即可知也。故曰：噫，要存亡吉凶，则居可知矣。知者既察其时位，又观其辞意，明乎卦与彖之辞，则于是卦思过半矣。凡每卦中，除初与上之外，即系二三四五之四爻也。此四爻各有其性行地位之不同，今系辞先特为指出之，曰：二与四同功而异位。同功者，言二与四皆系阴爻；异位者，言二居内卦之中位，而四则居外卦之下位。譬之于人，在内卦中位者，如在野之贤人；外卦下位者，如在朝之近臣。故其位不同耳。然二爻各有其特殊之性情习惯焉，故云其善不同，言其所为之见善于事者不同也。所以不同之处，因凡在二爻者，每每多有荣誉；凡在四爻者，每每多有戒惧故也。何以二有荣誉，而四有戒惧也？因四爻近君，故必时时自为戒惧，而后免于罪责。二则在下卦之中位，而远于君，近于民，其所有德行，又皆中正之类，所有教化，又皆为宽柔之道，故常能得民之望，而有荣誉也。四则远于民而近于君，近君则易致罪过，远民则易招责备，是以不利而必须惧也。故曰：柔之为道，不利远者，其要无咎，其用柔中也。无咎者，二居中而四用惧故也。三与五爻亦然。凡三爻五爻，皆系阳爻，故曰三与五同功。但五居上卦之中地，乃至尊之位，有当令行权之柄；三则居下卦之上位，不中亦不易正，如民间之官吏，又如在野将进之豪俊，其地与君远，与民亦不切近，故曰异位也。三既不中难正，而地刚好强，故曰三多凶也。五则上居尊位，得行其权，育人施仁，故曰五多功也。此乃地位有上有下贵贱之关系，故曰贵贱之等也。凡居尊位者，宜于刚断；居于下位者，宜于阳明，而不阴险，故曰其柔危，其刚胜邪。曰邪者，不定之称，亦谓五三二爻，大略如此。然而未可概定，有时五爻之尊位，亦须用柔，而三爻亦有时须用恭宽之德，则视其卦为何卦而定之。卦若宜，则五之尊位以柔，而反能得民及兴国焉；三以柔反能得君而使民信之。是又例外之事，故不用也字，而用邪字也。此等处最细密，后儒言之未尽，而关系于国家人民者又最巨，故特加讲明之如此。凡卦中之各爻，其阴阳刚柔，亦各不同，而有其殊异之特点，大略可以法则定之者，则凡属阳卦，其爻必多阴；凡属阴卦，其爻必多阳。此何以故？因阳卦之位数属于奇，阴卦之位数属于偶故也。属于奇者，其对多阴；属于偶者，其侣多阳。以一阴而领众阳，故阴卦多阳也；以一阳领众阴，故阳卦多阴也。虽然故，凡属阳卦，则阳明之君只有一位，余之诸阴爻，皆系臣民，故曰阳一君而二民。凡属阴卦，阳明之君乃成多数，而阴性之臣民反为少数，故曰阴二君而一民，一君二民，天地之常道也，故曰君子之道也。二君而一民，天地之大变也，故曰小人之道也。哀哉！后世竟有如此之事，而不能免于厄运者，正合阴数之意。故于此系辞中，先示其概略云。宗主附注：此章承前各章象卦之旨，而推言卦中六爻之意，即将章首所谓天地人三才之在六爻者，详为之剖释之。故言六爻中之初爻上爻位如何，二爻四爻位如何，三爻五爻位如何，其地位性气之各有不同，各有例内例外，圣言已明，不须再释。唯末节阳卦多阴，阴卦多阳之旨，包罗远大，直至现今，以迄未来，诸儒多未能明示其故，兹则特为之注明。阳一君而二民者，治世之时也；阴二君而一民者，后世乱世之时也。治世之时，纲常明备，上下有等，君子在位，小人在野，故一君二民，民皆服其君之令，而教化自行矣。故曰君子之道也。自古及今，夏商周汉唐宋明清，各正统治世之时也。反之而当叔季之末代，道德不明，纲常已隳，天下人民日习于恶，枭桀并起，杀掠淫放之事，公行而日益炽焉，则举世滔滔，陆沉莫拯，各是其是，各非其非，而无是非焉；各主其主，各奴其奴，而无主奴焉。天下于是纷然大乱，则秦末楚汉，汉末三国，晋末五胡，唐末五季，宋末金元，明清之末，流寇发捻之辈，皆割据一方，鱼肉人民，不可向迩。直至今日，其末流之害，益为蔓延，而莫可拯救者，皆二君一民之所致。虽欲不称之为乱世，其可得乎？且今日之事，譬如兄弟二人，于室中操戈，相攻相杀，无有已时，而不顾其子焉。此为子者，虽号呼啼泣，曾无肯悔而罢其斗也。唯产业货财之是争，于是此兄弟二人者，各据其家室之半，而俨然为二君矣。其家人虽且无二，不能不俯伏于两者之间，困苦万状。彼兄弟二人，不但不怜，且亦纵横，而鱼肉其家人。此之谓二君一民，小人之道也。尚不速自觉悟乎？恐其家国将有不可终保之一日矣。民乎！其神人之所深悯者也。第11章第1节。夫乾，确然示人易矣；夫坤，隤然示人简矣。其称名也，杂而不越，于稽其类，其衰世之意邪？夫易，彰往而察来，而微显阐幽，开名而当名辨物，正言断辞，则备矣。其称名也小，其取类也大，其旨远，其辞文，其言由而中，其事肆而隐。因贰以济民行，以明失得之报。谨按第11章，系今本下篇第1章第3节首二句，下接第6章后三节为文。但6章旧文阐幽开，开字下，自3000年前遗落一名字，兹补出。宣圣讲义：系辞将释各重要卦爻之总旨，故复提明乾坤二字，以照应前数章乾坤而发挥太极之本能。故于本章开端，即曰夫乾确然示人易矣，坤隤然示人简矣。谓证之各义各象及事实，而知乾坤之为易简，盖确凿而无疑义矣。乾确然易，则凡为阳卦者，皆有易之要宗，含于其内；坤隤然为简，则凡阴卦，皆含有简之旨趣。是64卦，384爻，及其动变综错之数，虽达乎万亿，而其为象与数之基本上，则绝无杂乱超越之情。因至繁中有至易之本，至赜中有至简之性，故万物万事有条理而可以综持也。如振衣提其领，如擎网提其纲。卦爻事物，虽万亿之多，圣人视之，犹数一二而辨黑白也。此何以故？以易有太极，而生二仪，有乾坤，内蕴其旨万物妙，外开其门，所以万转鸿钧，穷亘今古而无尽者也。此易与天地造化之所以不可端倪也。于不可端倪之中，有可以综持之道，则所谓当名辨物、正言断辞之功用。人能如此，虽未遽至于圣人，然而亦能自悔自艾，修德立行，以成君子。故吾儒首重乎易，而尚乎卦爻之辞也。不但吾人，即凡天下之民，莫不皆然。此何以遽得其要于天下之民乎？亦不过有此易简之妙而已。唯其易简，故易卦爻辞之称名也当小，而其所取之物类则甚大，其所示之旨趣甚远且该，其文辞则甚有条理文采，而毫不紊乱。其所言语指示于人者，当委曲婉转，而恰乎中占者之事情。其所言之事类最明备，而实有所包藏，使人于言中言外，求其不可尽言之深意焉。故曰其事肆而隐也。有此数者，易简之性能作用，圣人常因此太极之二，即指二仪乾坤，以施行其普济万民之道，而裨益其行焉。所以明夫斯事得失吉凶之报应者也。圣人以此为政为教，而人民亦即以占卜从教，而得济得明矣。然此则圣人本乎太极之原理，而推其作用，阐幽开明，使天上人世各得其所之所致也。后人落名字，致本旨大昧，丘兹正之云。宗主附注。此章亦承上章而言，上章承前而言象卦爻辞，本章则申言其象卦爻辞所关之各重要旨意也。所关者之大端，则由于二仪之乾坤，乾为至易，坤为至简，易与简至确然之时，则一切象卦、彖爻、变爻、各错各综之卦爻，亦无不得其易简之理，而有所阐明矣。此等阐明，皆得发扬天道之秘密，即易太极之妙用，一张一弛，一辟一翕之神功，施之于世间者也。故曰：其称名也，杂而不越，于稽其类，其衰世之意邪？因一辟一翕，而越推越出，越趋越下。故卦爻变化，由泰而否，由复而剥，所以为后代衰世之告诫也。即前章所云二君一民各文皆然。知此则知圣人阐幽开明之深心所在，而救人之心亦甚明矣。此衰世之士，所以亦重乎易道也。所以重易道者，以易能当夫事物之名，而辨夫事物之实，正夫一切之言论，判断一切之辞理故耳。所以能如此者，则因卦爻之称名也，范围甚小，而其所以括该之事类则甚大，其辞旨甚远，而为文甚明，其告人甚曲折转换，而能曲中乎人之事理。所言所指者，为事为物，无不周到，而绝非明泛，处处有隐秘之旨，所以能使人民易知易从，而不怒不怨，所以为圣人之道也。宣圣于此数千年后，补释阙文，使世之学者，又明千年以上之圣经，岂非甚幸之事乎哉？第12章第1节，亢龙有悔。子曰：贵而无位，高而无民，贤人在下位而无辅，是以动而有悔也。履霜坚冰至。子曰：履霜，阴始凝也，驯致其道，至坚冰也。是故君子用以戒惧，故继之以敬义修德。劳谦君子有终吉。子曰：劳而不伐，有功而不德，厚之至也。语以其功下人者也。德言盛，礼言恭，谦也者，致恭以存其位者也。不出户庭，无咎。子曰：乱之所生也，则言语以为阶。君不密则失臣，臣不密则失身，几事不密则害成。是以君子慎密而不出也。鸣鹤在阴，其子和之。我有好爵，吾与尔靡之。子曰：君子居其室，出其言善，则千里之外应之，况其迩者乎？居其室，出其言不善，则千里之外违之，况其迩者乎？言出乎身，加乎民；行发乎迩，见乎远。言行，君子之枢机，枢机之发，荣辱之主也。言行，君子之所以动天地也，可不慎乎？初六，藉用白茅，无咎。子曰：苟错诸地而可矣，藉之用茅，何咎之有？慎之至也。夫茅之为物薄，而用可重也。慎斯术也以往，其无所失矣。子曰：作易者，其知盗乎？易曰：负且乘，致寇至。负也者，小人之事也；乘也者，君子之器也。小人而乘君子之器，盗思夺之矣；上慢下暴，盗思伐之矣。慢藏诲盗，治容诲淫。易曰：负且乘，致寇至，盗之招也。同人先号咷而后笑。子曰：君子之道，或出或处，或默或语。二人同心，其利断金；同心之言，其臭如兰。谨按第12章，系今本上篇第8篇第8节，下文今本已遗，兹补之。履霜坚冰至。子曰：履霜坚冰，阴始凝也，驯致其道，至坚冰也。是故君子用以戒惧，故继之以敬义修德。下接第8章第7节，下接第8章第9节，下接第8章第4节，下接第8章第6节，下接第8章第10节，及第5节为文。宣圣构义。系辞者，以易卦中卦辞、彖辞、象辞、爻辞犹有所未尽，或其旨趣未明厥要，因特为之系辞焉，以明之者也。易之为道也，自始至终，无终无始，而亦皆以太极二仪为之枢机焉。太极未兆，则鸿蒙之先，无可言者，后人强名之曰无极，几不可解。既无矣，安可言极乎？太上所谓虚无难名者也。自此而生一气，是为太极之初萌，鸿钧之初现。由一气而分为二气，太一真宰之善化者也。此二气，易之二仪，见于卦则乾与坤也。乾与坤为易最大之关键，不求易卦则已，若求易卦，舍乾坤莫能入其门也。故于前系辞各篇，再四明之，而为蕴为门之文，显示无余，所以启后各卦之要义也。后人不知，疑亢龙有悔及履霜坚冰二节，皆系重出之衍文，而竟将履霜坚冰一节删去，只留亢龙一节，又杂于章后，下注重出之文，遂使易旨无以阐明，而文字亦紊乱矣。兹为正之，并释其意。先乾之上九，与坤之初六二爻者，仍为前此乾坤设卦而为其门之旨，先上而后初，先乾而后坤者，由易以求其难，自显而推其隐者也。天地造化，人事治理，皆由上而下，由显而微，自谨趋侈，而天下遂多故矣。天下之扰扰，由于为上者居非其所，而又不能位贤人为之辅；为下者纵欲从邪，恣其私利，诈恶不悛，日甚一日，于是祸机越切，渐至亡国灭种而不可救。无他，不修明德而然也。此二者指为上为下者二大病痛，乃为世地治乱、天运转换之大枢纽，一切人事动作，神事运行，莫不由之。故于此系辞讲卦时，首先提出乾上九之爻，所以象为上者也；提出坤初六之爻，所以示为下者也。无论何等世代，为上者恒有乾上九之可危，为下者皆有坤初六之可惧。苟不自危而不自惧，则为上者必失其民，为下者必覆其国家。倘能自悔以为上，则事犹有可为者；倘能自惧以为下，则物犹有可救者。此乾坤二卦上初之深意所在，亦即前所谓上易知、初难知之旨也。释乾而不及其初二三四五爻者，所以握其要而戒乎为上者也。释坤而不及其二三四五上爻者，亦握其要而以戒于为下者也。系辞者，系其要而致其训诫者也。故择要而系之，不遍及各卦以为卦系，不遍及各爻以为爻系，语焉而其余可知，告焉而其后可明。此以互彼，彼以错此，相对相形之间，而易旨以昭，行事可法，则所贵乎易之系辞者也。唯释亢龙，则飞龙之爻可期，故曰位曰民，而重乎辅者也。唯释霜冰，而黄裳以可贵，故曰在敬与义以修德。坤六二之辞曰：敬以直内，义以方外，敬义立而德不孤，所以为元吉耳。明乎飞龙之爻，在亢龙之下，则知乾上九之所宜自处者矣。明乎黄裳之爻，在初六之上，则知初六之所宜自修者也。上九能自处，则凡为上者，不至于失位而丧民；为下者能自修，则不至放辟好利而自趋于覆亡。举此乾坤之二爻，而64卦384爻之大端大典，可见其正训，可识其正法矣。故必于系卦之初，首先示之，而系辞以讲明之也。乾坤既明，则继释人理。良以乾者天之道，坤者地之道。天道向上，地道向下，上下皆有其过失，而恒在亢傲不恭、阴恶不迁之病，此天地所赋于人之习性也。故于此下，专讲人道中率性去习之学，而继明乎谦卦焉。谦之为卦也，六爻皆吉，而莫尚乎劳谦。盖勤劳者人生之大本在焉。周语有之曰：民生在勤，勤则不匮。勤劳焉，则为上者终得其民，则夏禹胼胝，周公握发，日不遑息之事，而大禹兢兢，闻善则拜，周公恐惧，唯恐获罪，皆所以行其劳谦者也。故曰劳而不伐，有功而不德，厚之至也。禹之不矜，天下莫与争能。周旦之不伐，天下莫不服其忠贞。一见于《虞书》，一见于《周书》。丘此系文原意在此。故继之曰：德言盛，礼言恭。自无大禹公旦之盛德，安足以称劳？自无大禹公旦之循礼，安足以言谦乎？故谦也者，致其天性之至恭，而以保其位者也。《易》之为训也，为敬为戒，必恭必谦，所以使人持盈保泰，趋吉而避凶也。64卦中，总不外此大旨，不过动静出处，语默行止，有不同耳。于是继明不出户庭之旨于劳谦之后者，安其心而慎其机也。谦既自修矣，节又以自检，修德以劳于事物，检行以慎于君臣，而后咎戾可免，而祸害可避也。故修德则卑其身，检行则缄其言。言行者，君子之枢机，所由出入者也。故时当勤劳，则遍行天下；时当慎守，则不出户庭。遍行天下而有功，不出户庭而无咎。圣人之所以能屈伸往来也，唯其能伸能屈，故能慎密而不失其君臣之道。公旦能密金縢之事，所以能成东山之勋。臣能自密以成其名者也。当二叔流言之际，公旦不动声色，戒惧敬慎，不出户庭，而德音以昭，故《鸱鸮》之诗，足以感动成王。而于诛讨管蔡之事，机事严密，而罪人斯得矣。此谦与节之正则也。后世之君臣，多不能知此意，而于言语之间，多阶其乱。春秋时不可胜数，非君不密以失其臣，即臣不密以失其君，更疏漏而寡迭，肤浅而偾事，为国家患害者众矣。君子所以贵于慎密而不肯轻于出者也。君子谦其身以救亢傲之习，节其言以救阴贼之害。亢傲指乾上九，阴贼指坤初六，是以讲此二卦于乾坤之后也。推谦与节之道，必归本于人心之诚。人心不能诚，则谦非真谦，而节难终节矣。必其有诚而后德益修，而言益信，虽在方寸跬步之间，出其言足以感召天下祥和之气，守其默足以保持天地之太和。是以释中孚于谦节之后也。中孚者，中心诚信，孚感于物者也。中孚之九二曰：鸣鹤在阴，其子和之。我有好爵，吾与尔靡之。盖阴者阳鸟，以比君子；在阴，鹤之居山谷之阴者，比君子居室而不出户庭也。鹤在山阴一鸣，而诸小鹤皆鸣而和其声，以比君子出言善，则天下之人将感应之。天下之人感应，则欲不出室而不得矣。故曰我有好爵，吾与尔靡之也。丘因系之辞曰：君子居其室，出其言善，则千里之外应之，况其迩者乎？居其室，出其言不善，则千里之外违之，况其迩者乎？言出乎身，加乎民；行发乎迩，见乎远。言与行所以为君子之枢机。无论尊卑贵贱之人，动此威仪之间，枢机一发，则荣辱随之。故曰荣辱之主也。自诚其德，则心无不正，而言无不善。不修其德，不诚无物，则人不感而物莫应。谦与节非赖中孚之德，不能表见也。昔公旦之告诫于王及天下者，可谓居其室出言而善者矣。动止法则，足以为天下之正则，无不感而从其风。所谓千里之外应之，况其迩者乎？一心王室，不知有他，虽灭身丧家，在所不顾。公旦已告于天矣。故武王之疾以瘳，而其后于被谗未明之时，天地为之大变，大风大雷，拔木偃禾，凭怒以表其冤。中孚之作用，不其大乎？故曰：言行，君子之所以动天地也，可不慎乎？言行为君子之枢机，礼义为君子之载籍。苟其中心有主，忠信诚笃，而一于善，则无物不孚，无事不周。然而君子之于行与礼也，犹且兢兢业业，以致其敬慎而不敢有所忽焉，则藉之虽薄，而承之则厚，仪之虽微，视之则重。易曰：初六，藉用白茅，无咎者，此也。意谓苟有其德，错诸地尚可也，况有茅乎？所谓蘋蘩蕴藻之菜，潢污行潦之水，筐釜锜筥之器，可荐于鬼神，可羞于王公者也。况以先王之礼处之乎？昔者先王以白茅藉之，而行祭奠，故包茅不入，齐桓公征之于荆楚。然则藉之用茅，虽轻实重也，夫何咎之有？言其敬慎之至也。慎斯术也以往，其不敢有所忽矣。无所忽，又何所失哉？是其解释于此大过者，示人敬慎，使其持久而勿懈也。宗主附注：前数卦由乾之亢、坤之阴开始，即以戒人使勿亢傲苟且，继示不出户庭与鸣鹤之义，即所以申此警戒之事，以至此卦初六之爻，皆勉人于敬慎，使无一时一刻之或忽也。此下一卦亦然，所以戒人使勿慢也。学者识之哉！人之处世也，恒易放于欲而安于逸，忽于几而慢于所昵。自隆古以来，莫不皆然。故圣人教之以敬慎恐惧、恭俭周密也。有此数德，则可以处，可以出，可以语，可以默。迩之保于家室之中，远之推及天下四海之广。无为而无不为，不作而无不作。所谓不疾而速，不行而至者也。忠信诚笃之通神，有如斯矣。苟不能然，而或亢焉而不谦，贼焉而不德，侈焉而不节，伪焉而不孚，肆焉而大过，奢焉而解放，则必生骄慢淫逸之事，争夺盗贼之患，而不复能安其生理，而况能在位以行其国家之大事乎？故古之负荷野人，虽有君子之德，而犹不肯出位而谋人家国之事，况无其德者乎？后世负锄荷锸之鄙夫，或且夤缘而居高位，衣轻驱肥，俨然民上，以恣其坑壑之欲，则国家人民必受其弊，而群起攻伐之矣。所谓负且乘，致寇至者，此也。所以然者，国政解放其纪纲，而君子小人不修其德，互相欺蒙，下侵上而野胜文，遂使天下侈慢不法，男日趋于盗，女日趋于淫，盖为之上者，慢藏冶容以诲成之耳。于是天下纷纭，而大乱不止，莫能拯救。使不急自返于恭俭敬慎、诚笃忠信之道，恐将载胥及溺，皆沦于灭顶者矣。呜呼！可不戒哉！知解之失，则知节、中孚之德；知节、中孚之德，而知乾坤之正义；知乾坤之正义，而知夫同人之大道矣。同人者，以吾大公无私之德以同于人者也。丘昔观于蜡祭而有言曰：大道之行也，天下为公，选贤与能，故人不独亲其亲，不独子其子，使老有所终，幼有所长，鳏寡孤独残废者皆有所养。货恶其弃于地也，不必为私；力恶其不出于身也，不必为己。是故谋闭而不兴，盗窃乱贼而不作，是谓大同。大同者，同于四海之外，普天之下，无所往而不同也。同人之卦亦正如此，然必先得乾坤之正气，谦亨节孚之至道，而后能推其诚悃，行其忠信，以便施之于蛮貊之邦。若在其初，则必不能遽至于同，盖德由小而积大，功由近而致远。同人之德与功未逮，而外人远国，不相知而不相信，或未免有所艰难阻碍，故先号咷而后笑也。同人之德与功，必至积累光大，以至于大成。大成之后，外人远国莫不欣然悦服，而甘与吾同，乃遂成为大同。故曰大师克相遇也。惟其相遇而无不同，故人皆归心，谋利则必断金，谋义则必如兰。古者不讳利，故利居四德之第三。所以开物成务，济天下之人民，兴事成业，建四海之大利。故曰先王以美利利天下。故同人利与义同重。且先言利而后言义，以利者民之养也，不可以一日或辍，而义则养而后教，故先彼而后此也。君子于此，动静行止，出处语默，莫不各得其道。盖所以体乾与离天火同人之撰者，必如斯也。此之谓文明世界，亦即谓天运盛世也，可不憬然者也。凡言所著之经文，皆颇有关于现今世事，明言之不可，故特发明经旨，以为警惧救人之事。因现世正迷于此等恶习，故圣师讲此易经，诸多切合人事病痛。但圣言阳伦，不露圭角，言特为之指明，固非言之所创论也。世人今日不学而入仕，外骛而内喜，数年出游海外，不读祖国之书，不谙民族之情，一旦跻于高位，谋国家地方之重务，以私胜公，以巧取盈者，比比皆是。是即易所谓负且乘者也。岂必荷蒉负刍之夫，不识之无之人乎？国家多此一辈人，则必受其患害。盖以据非所据，如后章困卦之地位矣。既据非所据，则必有他人起而干之，所谓致寇至也。寇者敌也，喻彼为寇盗，实则非可以概言之。故圣师训易至此曰：小人而乘君子之器，盗斯伐之矣。今日海内扰扰者，何莫非负且乘者有以招之，有以成之也？日呼号乞求于寇盗曰：和平为美，汝勿伐我。何如己身是负而勿乘，读书明理，爱民去私，为君子之道乎？苟其能修此德，而勇决以自改悔，则未有至诚而不动者，天下事岂真不可为？今不自责，而但罪夫人，无怪人之不服，而干戈日起也。自身不贪而无所慢藏，则他人何所觊觎？自身不邪而无所冶容，则他人何所艳慕乎？今日之内乱，今日之贪污，有以诲之也；今日之邪侈，今日之放荡，有以诲之也。为上者而苟廉，则民无有敢为侵掠之事者；为上者而苟正，则民无有敢为邪僻之行者。今不自求，而为灵公与南子，公然同载，招摇遍南北，其下化之，世风安得不污？又国欺良斗之家，显为聚敛，吸天下之膏血而未已。凡昔人之弊政，莫不重睹于今日。而名之曰民国，则民有不起为寇盗以伐之乎？君子先责己而后责人，先正身而后治国，此之谓也。第13章，第1节。易曰：自天佑之，吉无不利。子曰：佑者，助也。天之所助者，顺也；人之所助者，信也。履信思乎顺，又以尚贤也。是以自天佑之，吉无不利也。易曰：憧憧往来，朋从尔思。子曰：天下何思何虑？天下同归而殊途，一致而百虑。天下何思何虑？日往则月来，月往则日来，日月相推而明生焉。寒往则暑来，暑往则寒来，寒暑相推而岁成焉。往者屈也，来者信也，屈信相感而利生焉。尺蠖之屈，以求信也；龙蛇之蛰，以存身也。精义入神，以致用也；利用安身，以崇德也。过此以往，未之或知也。穷神知化，德之盛也。子曰：知几其神乎？君子上交不谄，下交不渎，其知几乎？几者动之微，吉凶之先见者也。君子见几而作，不俟终日。易曰：介于石，不终日，贞吉。介如石焉，宁用终日？断可识矣。君子知微知彰，知柔知刚，万夫之望。子曰：颜氏之子，其殆庶几乎？有不善未尝不知，知之未尝复行也。易曰：不远复，无祇悔，元吉。易曰：公用射隼于高墉之上，获之，无不利。子曰：隼者禽也，弓矢者器也，射之者人也。君子藏器于身，待时而动，何不利之有？动而不括，是以出而有获，语成器而动者也。子曰：危者安其位者也，亡者保其存者也，乱者有其治者也。是故君子安而不忘危，存而不忘亡，治而不忘乱，是以身安而国家可保也。易曰：其亡其亡，系于苞桑。天地氤氲，万物化醇；男女构精，万物化生。易曰：三人行则损一人，一人行则得其友。言致一也。子曰：君子安其身而后动，易其心而后语，定其交而后求。君子修此三者，故全也。危以动，则民不与也；惧以语，则民不应也；无交而求，则民不与也。莫之与，则伤之者至矣。易曰：莫益之，或击之，立心勿恒，凶。善不积不足以成名，恶不积不足以灭身。小人以小善为无益而弗为也，以小恶为无伤而弗去也。故恶积而不可掩，罪大而不可解。易曰：何校灭耳，凶。子曰：小人不耻不仁，不畏不义，不见利不劝，不威不惩。小惩而大诫，此小人之福也。易曰：屦校灭趾，无咎。此之谓也。子曰：德薄而位尊，知小而谋大，力小而任重，鲜不及矣。易曰：鼎折足，覆公餗，其形渥，凶。言不胜其任也。易曰：困于石，据于蒺藜，入于其宫，不见其妻，凶。子曰：非所困而困焉，名必辱；非所据而据焉，身必危。既辱且危，死期将至，妻其可得见邪？谨按第13章，系今本上篇之12章第1节，下篇第5章第1、2、3、4节，下接第11、12节，下接第6节，下接第9节，下接第13、14节，下接第8节、第7节、第10节、第5节为文。宣圣讲义。人天之理，为即卦之用。太极八卦之象，所以弥纶天地万物；天道人事，所以经纬宇宙兆民。前者示其体，后者言其用，舍一则易道不立矣。故12章所系各卦爻，系言太极八卦之体；此13章所言，乃天道人事之宜，故彼为体，此为用耳。天道人事，见端屈伸往来、亨困吉凶之事也。而天心无心，以人心为心，人心无主，必以天心为主，则所谓顺与信之德也。人之生也，秉有天性，此性至虚至静而至纯，所谓成之者性也，继之者善也。故人能常体此天性，而顺乎其理，则自然忠信笃厚，事亲待人，持身涉世，莫不咸宜，而履行纯洁，思想纯正，于是教化可成，而天心喜慰。天心喜慰，所以自天佑之，吉无不利矣。故曰：天之所助者顺也，人之所助者信也。履信思乎顺，近以居室家之中，远以暨天下四海之广，故莫不翕然顺应，契然心服，而共爱戴之，安有不吉？何自非佑乎？故古今以来，真人之所至，万灵景从，而神天护持，以此也。宗主附注。先师核正本系各卦，分为12、13两章。12章中所列，由乾坤系起；13章中所言，自天地系起。大有者，天地之成也，故其占首明自天佑之，吉无不利也。乾坤明而诸卦皆有所遵从，天地明而万事皆有所主持。故乾坤之后，继之以谦节各卦；天佑之后，继之以豫复各占。所以教人持身，指前12章；兼教人处世，指13章。故各别示之，而分讲合论也。天道无私，唯顺天者保之；人心无常，唯有信者归之。人能真信，则自能顺天。所以上之天有所佑，下之人知所归，乃大有天下之盛业矣。所以讲此而先师再致其意者，诚以今日海内渐浇渐薄，无复敦厚之气，人怀诡谲，世道日隳，又染外来之邪说，不信神天，不明造化，于是无恶不可以作，无非不可以为。男女日趋于放侈，而不可训正，事事为顺字之反面，与信字之倒行也。天其能悦之，人其能助之乎？故圣师特以天本无心，以人心为心二句，唤醒世间沉欲境之人，速自回头，勿再以诡谲奸诈为能事，勿再以倒行逆施为手段，提出天良，直道而行。事虽近乎愚拙，然天必佑之，人必助之，终得最后之胜利，而居乎奸巧人之上，此则断可言也。以今世人多数皆染恶风，故先师之意如此。此等旨趣本无待言，而以现今民识日卑，民智日下，既难遽明经义，余故不得不为之注出，盖以教普通人民者也。宣圣讲义：能以顺信感动天与人者，非易事也。必先有其德，而后天心与人心应之，如桴鼓之相合也。德之修也，非一朝一夕之故。盖于独居之中，幽密之地，人所不知，而自心确然皎然有以自持，如水之平，如镜之明，如空际之浩浩，无一点迹象，无一点心思。夫然后本体乃现，天理乃明，湛湛不昧，上帝即在吾之心中矣。虽复天下万事万物之纷拏，层出而不穷，亦不能乱吾心曲。不但不能，且将因念而随遇，无所不成其巧合之力焉。此何以故？以吾先得乎太一，而上帝居吾心中故也。天下之事，莫不归于一。故太上曰：天得一以清，地得一以宁，王侯得一以为天下贞。系辞亦曰：贞乎一。惟一故贞，惟贞故天下万类取源焉。安得不谓之宗乎？故曰：天下同归而殊途，一致而百虑。然其首要功夫，全在齐一思虑中入手。故于豫开口即言憧憧往来，朋从尔思。此教人将繁杂思虑一齐放下，始有得所止之地。盖人之应事，总以为天下事至繁而且赜，必须多思多虑，而后能应付之。春秋时季文子所以三思而后行也。殊不知多思多虑，则思益分歧，而越迷事之真相，不得要领，去天远矣。故曰：天下何思何虑也。何者，不可之谓也。不可思虑，则唯有澄心返照，而万念皆空。屈其时一轮红日，推出海底，即太一本性无上之智慧现前矣。此智一现，天下任何烦难之事，有不立即解决乎？此所以贵乎豫者也。故又曰：天下何思何虑？天地与人，是谓三才。三才相综，而万灵托命，万化推行矣。天道立于地，地道见诸人，人秉天地之气与质，而主其中焉。故可以设行道与政，转运造化。天之所行，日月是也；地之所行，寒暑是也；人之所行，往来是也。而此三才之气化，皆有其屈曲伸张之自然，以互相递嬗焉。则所谓日往月来，月往日来，相推而明生者；所谓寒往暑来，暑往寒来，相推而岁成者；所谓往者屈也，来者信也，屈信相感而利生者，盖由天地人物各以其气感而互通，互通而功效乃发生矣。天地人之间，憧憧往来，为朋为类，至广泛也，包含万亿兆之众，或出或入，或存或亡，或见或隐，各从其类。唯此屈信往来，则无不同也。其所以主此屈信往来者，则唯赖吾人之体天与地，无思无虑，寂然不动，以为之中枢而已。能主此中枢，则日月运行得其轨道，而明之功用亦大；寒暑之倚伏得其中和，而岁之丰稔亦多；人民之性行得其教化，而屈信之常道亦为著明矣。是故圣人善于屈，所以善于信也。譬彼尺蠖之蜷伏，不缩则不伸矣。不见之龙蛇乎？至于秋冬之时，则入蛰穴居而不复出，所以存其身，为次年春夏风雷之预备焉。圣人之主天地而行造化也，亦何不然哉？故圣人体天察地，因人而施其权宜。此等权宜至精至神。所谓精义入神以致用也。圣人以仁义之道，自安而安天下之民。所谓达则兼善，修己以安百姓。盖因民物一体，屈信往来，如痛痒之相关，感应至切，曾无一隙之间。此何等道德乎？故曰利用安身以崇德也。圣人主造化而济天下，有如此者。若过乎此而往，即非世谛所有，不易形容。故曰未之或知也。非果不知也，未可以言语示人，使皆可知，故曰未之或知。然而道行于世间者谓之教，道行于出世间者谓之化。圣而至极，即不可思议谓之神。神之存也，本常在圣人与吾人之固有，但视能修否耳。圣人则能尽性，故能穷神。能穷神则能知化矣。知化者犹不外乎此屈信往来之气感也。洋洋乎如在上，如在左右，浩浩乎弥纶天地，而不可名状。故曰德之盛也。天地之运无他，唯气与化而已。人与天地相通达，无他，唯气感与诚心而已。人体天地之气以为气，故其气常相通达，无一时之或间，唯有诚有不诚之别。诚者无有一时一刻其气不相感通，不诚者则时通而时塞，其甚者则相隔阂而不能相通。唯大圣人能与天地一体，故乾之辞曰：与天地合其德，与日月合其明，与鬼神合其吉凶。先天而天弗违，后天而奉天时，所以天人一致，而无或有间，而世乃太平也。自大圣以下，则必须自修以成其德，自定以明其性，清净以识其几焉，乃能与天地相通而互有感应，相体而行，去之不远也。唯其去之不远，故亦可谓国家元良，而膺万夫之望也。盖几者，气化与气感互交而现出征兆也。必先能察见此几，而后能应付环境一切繁难之事，处之裕如。如有神助者，则神为之，亦正君子之得乎天者然也。故易曰：介于石，不终日，贞吉。其取象于介于石者，盖有比喻之旨。汉以后，儒者尽误其训诂，今为正之。古文介即芥字，无草头也。言芥遇风而投于石上，或生于石间者，其相应而互契，岂有待乎？言即时而合，不须终日也。言日则极其长期而言，盖芥之于石，有如此之象，故其占为贞吉。言刚柔相配，得其正而吉也。芥乃柔物也，石乃刚物也。故后文有知微知彰知柔知刚之语，即兼指芥与石二物而言。至丘当日所系之辞曰：介如石焉，谓芥之蔓，恰如石之部分。又如亦可读如春秋经公如齐之如，盖兼指芥之投于石者言。此豫卦亦证明感应之理，所以发挥谦及大有与咸之义。故芥石指投亦指生也。后文困卦中有蒺藜与石，注此芥与石二物之反应者也。豫之所重者交感也，故于此取象于芥与石焉。若将介字作动字训，即失却感应之旨。试问谁介于石乎？若人而遇石，有可交感乎？是直不可通之句语，而后人必附会之，谓近于石，石者坚贞故云。然何取于交乎？丘之系辞明白告人曰：知几其神乎？人对石有何几可言？又曰：君子上交不谄，下交不渎。若人对石，有何上交下交之可言乎？盖芥，草木之属，存阴性焉；石，金石之属，存阳性焉。阴性对阳性谓上交，而阳性对阴性谓下交也。况二性相感，其间有太一之原性，此中大有学理，即所谓原子者存焉。此原性一发，则彼此黏合而不可离。丘无暇细剖，留待孚佑注之，兹但讲其大义也。介也石也，有如此天然之吸合作用，当其相近也，所以有几存焉。君子见此几而察其将来之作用，而预为之地，使不悖物理，不成人情，天下自然相望而归之。故曰：知几其神乎？君子在下位而上交也，则惟道是从，而不肯有所谄媚于其君。君子而在上位，惟几是察，而不肯有所渎乱于其民。谄者从其欲之谓也，渎者徇其利之谓也。君子以道事君，辅其政治而益其国祚，以德育民，培其元气而厚其生活。故以道事君而不谄也，以德利民而不渎也。此之谓豫而无患，豫而有利也。故曰：知微知彰，知柔知刚。无他，谄则其害虽微，其阴已伏，则必至于祸乱之彰者矣。渎则其害虽微，而阳已伏于中，必至于溃决崩逆之彰者矣。阴阳即刚柔，微与彰即所谓几也。故几者吉凶之先见者也。此吉字下又落一凶字，记之。能知微知彰，知柔知刚，故可以为一国之元良，而当万夫之望也。此中含后世义谛，俟吕帝注之，丘不更及。宗主附注：此注文含有科学与纬候学，日后在世，必自当知。介于石，即芥与磁石互引之性。此中含有原子电能故耳。后儒安能梦见此理？故先师特为发之，但不肯明言科学而已，待后详注。宣圣讲义：以咸感者必以豫知，以豫知者必以复见，以复见者天理始明，而为一身至于家国之主，莫或夺之。故于系辞特为明示此等卦爻意旨，所以训后世者也。盖不能知几者，无以见善恶是非之真迹，故无以为复之功也。大学先格致，中庸贵明善，非先达乎事物之原理，则于人情世故，不能曲尽其变通，而恰得乎天理之当然，识善恶之正的，而不复有片段之恶害于身家及天下也。故曰庶几不息，惟门人颜回近之，因特称赞以为复之训焉。盖复贵不远之复，无祗悔也。回也惟能不贰过，所以能不远复，无祗悔耳。全重在有不善未尝不知，知之未尝复行句，而能知之知，却由前知几中来也。能知几而无悔，所以为元吉也。人能明善以复初，则必能为国家之所用，藏器待时而大展其宏猷，以济生民而救世界之大乱。故于复后示解之义，能有射隼之意。射者国家武备，所以以威威天下，而去彼不仁，以为礼义正当之事也。在易卦本包含各旨，丘因而示其威武之意，亦即仁以爱人，义以恶恶之心也。天下若有不仁之恶人，则人人必受其害。故自来古圣帝明王，皆以兵威去之，使天下获安也。必由弧矢之利，而后兵威始可以振。亦正如今日之利器焉。故曰藏器于身，待时而动。器即弧矢之意，时即当日残暴已甚之际，恰与前知几之几字相叫应。若能得此时几，则无所不利，而大业可成，人民可救矣。故曰语成器而动者也。惟此器字甚活变，吕注今日之器，即科学战争。如某国之原子弹，正是括字义，即活变，为括其锋利而不轻用，用则必有所获，而除去天下之大害矣。人能自具其德能者，必贵乎知惧，而始足以成其大器，保其家国焉。故次否之义于解之后，使人安不忘危，存不忘亡，治不忘乱者也。否九五爻曰：其亡其亡，系于苞桑。此之谓也。人每自忧其危亡，则不亡矣。春秋传所谓知惧如是，则不亡矣。所以次此于解之后者，以解之藏器，贵在待时而动。安乐放逸之余，天下所以否也。解虽有器，必待相当时期，勤自修习，括焉而深造，密焉而广备，然后利器有成，而足以卫民保国。故虽否而不至于亡矣。此利用否之时，戒惧以自修备为要也。故曰：危者，安其位者也；亡者，保其存者也；乱者，有其治者也。否而不亡，则足与言利民保国之道。故次之以损益二卦焉。天地交而万物出，男女合而人类生，上下亲而国家富。盖必上有以济下，而下始亲其上；上必有以自损，而后民乃益之。故兑泽之辞曰：悦以先民，民忘其劳；悦以犯难，民忘其死。损之利如此，而益之功可见矣。若反其道，而聚敛其下以自肥，屯其膏而不施，则怨愤毒恶之气满天下，民病其上，恐其不亡，欲求得存，能乎？故君子欲益其身者，先以益夫天下之民，民安而后身安。故有德者，始能安其身，而动无不宜；始能易其心，而语无不当；始能定其交，而求无不得。君子之德，至于天下也。君子之不自益其利，而自益其德以致之也。故曰：危以动，则民不与也；惧以语，则民不应也；无交而求，则民不与也。君子则必不蹈此过失，非君子则必有此过失。迨一有其过失，则人民皆不相与，天下怨恨，即招攻伐杀身之祸矣。故曰：莫之与，则伤之者至矣。易曰：莫益之，或击之，立心勿恒，凶。盖深戒为上者贪欲以聚敛也。而今日则为尤甚焉。明夫治国之道，则知刑民之方，先富后教，教而不从，则以刑罚威之。此所以论噬嗑于损益之后也。君子之人，礼义可以化之；小人之辈，非藉威刑不可治也。天下之善，由积累而成；天下之恶，亦由积累而至。善大而海内蒙其休，恶大而国家受其害。故君子治国理民，必以遏绝小人为恶之心为必要也。小人不知道义，以小善为无益而不为，以小恶无损而为之。故其凶恶之事，恒积累而不可掩，罪大而不可解焉。非以刑罚罚之不可也。噬嗑之卦，所以有何校灭耳凶之辞也。小人习于恶，而未可以礼义化之，不得已则因其所畏与其所愿，而施以赏罚焉。故曰：小人不耻不仁，不畏不义，不见利不劝，不威不惩。小惩而大诫，此小人之福也。易所谓屦校灭趾无咎，此之谓也。前之何校灭耳凶者，因其为恶不悛耳。此之屦校灭趾无咎者，因其小惩而大诫也。易之为道，无论君子小人，亦皆贵乎戒惧而知惩悔。既惩悔矣，则不复为恶。其所过不过若履冰何校，而仅灭其趾，不至于灭耳没顶之凶，所以为无咎也。若夫君子则不然。君子立身事主，修其德日加培养，必求其充实而光大；养其力日加历练，必求其有余而能济；行其志日益审慎，必求始终完全，然后敢出而谋人家国之大事。若使自身仁有所未信，勇有所未决，智有所未审，则宁学焉而不敢妄事。故郑子产有言：学者而苟以仕为学，如剪美饰而不择也，乌乎可？故天下惟有至德，而后能进高位；有大力，而后能负重任；有明智，而后能识几微。不识其几，何可以谋国？不称其任，何可以任事？不在其位，何可以服众？苟德薄而位则尊，知小而谋其大，力微而任夫重，未有不蹶而仆者。故鼎之折足而及公餗者，以此也。德智不济而力不胜，故声嘶力竭，而其形渥，安得不凶？皆不胜任之过也。故曰：君子学而优则仕，不轻以国家人民为草菅也。后世青年不学，一旦足履海外，归即置景当涂，其不免有所贻误，盖亦意中事也已。人所立身，智仁勇也。智无以见几，仁无以悦民，勇无以肩重，则其德能不足，亦可知矣。以不足之德能，苟自隐伏而不动，犹之可也。苟有所妄动，则必至于困穷矣。《易》所谓困于石，据于蒺藜者是矣。因其德智勇力之不逮，故若行路而遭遇乱石，反而别行，则又遭遇蒺藜而受其刺焉。既不能前进，但有据守此蒺藜之间，莫能出矣。迨其不能前进，而又无他途之时，则不得不废然返其家室。然而歧途多误，窥伺有人，家已非其家矣。故入宫不见其妻，凶。昔春秋时，齐之崔杼，因与庆封同恶，既遭家难，又为庆氏所离间，使兵围攻崔氏，而杀其子。及送崔杼归家，而杼妻棠姜已缢，盖已无家可归，而杼亦自缢，正当此卦爻也。故曰：非所困而困焉，名必辱；非所据而据焉，身必危。既辱且危，死期将至，妻其可得见耶？盖此卦与前豫正相对照，彼系遇介遇石，一刚一柔之物也。此系遇石遇蒺藜，亦一刚一柔之物也。但彼得刚柔之宜，故能知几；此失仁智之道，故死期将至。见几则为万夫之望，昧理则不免亡妻而丧其身焉。德之不可不修，位之不可不慎，有如斯夫！所以次鼎于噬嗑，又次困于鼎者，以此耳。后人不知，乱其次序，遂使大义不明。今更为考证之，而特予讲明如此云耳。第14章第1节。子曰：夫《易》何为者也？夫《易》开物成务，冒天下之道，如斯而已者也。是故圣人以通天下之志，以定天下之业，以断天下之疑。古者包羲氏之王天下也，仰则观象于天，俯则观法于地，观鸟兽之文，与地之宜，近取诸身，远取诸物，于是始作八卦，以通神明之德，以类万物之情。是故刚柔相摩，八卦相荡，鼓之以雷霆，润之以风雨，日月运行，一寒一暑，火水相济，一质一文。作结绳而为罔罟，以佃以渔，盖取诸离。包羲氏没，神农氏作，斫木为耜，揉木为耒，耒耨之利，以教天下，盖取诸益。日中为市，致天下之民，聚天下之货，交易而退，各得其所，盖取诸噬嗑。神农氏没，黄帝、尧、舜氏作，通其变，使民不倦，神而化之，使民宜之。易穷则变，变则通，通则久。是以自天佑之，吉无不利。黄帝、尧、舜垂衣裳而天下治，盖取诸乾坤。刳本为舟，剡木为楫，舟楫之利，以济不通，致远以利天下，盖取诸涣。服牛乘马，引重致远，以利天下，盖取诸随。重门击柝，以待暴客，盖取诸豫。断木为杵，掘地为臼，臼杵之利，万民以济，盖取诸小过。弦本为弧，剡木为矢，弧矢之利，以威天下，盖取诸睽。上古穴居而野处，后世圣人易之以宫室，上栋下宇，以待风雨，盖取诸大壮。古之葬者，厚衣之以薪，葬之中野，不封不树，丧期无数，后世圣人易之以棺椁，盖取诸大过。上古结绳而治，后世圣人易之以书契，百官以治，万民以察，盖取诸夬。谨按：第14章系今本上篇第11章第1节，下接下篇第1章第1节，下接上篇第1章第2节前六句，改增节尾之文曰：“火水相济，一质一文”二句，下接下篇第2章全章为文。宣圣讲义。本章发明易道之大作用，即以讲明前此所谓“以制器者尚其象”一句要旨。圣人之道，此大事居其首要，非此则人民无以生活，而进益文明，而有之至于今日也。故已讲明各卦爻后，继续讲此。旧简错落，兹复正之。开端言易果何为者也？易乃开物成务，冒天下之道，如斯而已者也。冒天下之道，谓庇覆天下人民，为之制作也。如斯者，如包羲氏、神农氏、尧舜各帝所取之象，以制作而言，盖以此一小节领其后各节也。是故圣人以通天下之事，以定天下之业，以断天下之疑，即谓诸圣帝所为所作所教之各种取象以利用，使天下人民无不通功易事，各得其利，而人道大成，社会大盛，利源亦启矣。故寒暑时而天道顺，农事乃修；质文易而地道大成，政治乃明。从兹重重进益，无非天地火水山泽风雷之作用，互相发展，而人道更备矣。故自包羲以下，尧舜以来，至于文周之际，莫不取易之象，即莫不在八卦刚柔阴阳互相陶铸之中。但以简易而渐达繁赜，由古朴而渐趋文明，此亦出震见离必然之次序也。故自离至于乾坤，自乾坤至于夬，其为象、为器、为制，皆此一旨，而一贯以演化焉。事虽繁赜，实则犹不能出乎乾易坤简之原则也。惟其易知，故列圣观象，而各取其则以制其器；惟其简能，故列圣各因其器以利其民。此所以谓易以通险，简以息阻也。神妙而自合，费用不繁，民力不敝，为之而为序，行之而不殆，故历久弥新，出神入化。故曰：通其变，使民不倦，神而化之，使民宜之。易穷则变，变则通，通则久。天所以自古及今，常佑圣人，使其以道利民，而成其终始也。自离以取象，为结绳网罟之器，盖所以为民食而行民教者也。上古无五谷，故以渔畋为食；无文字，故以结绳为记。今以绳之结也，既可以制网罟，亦可以制文字，故一事而两利焉。及神农取益之象，以作耒耜之器，而后天下粒食，取噬嗑之象，以为日中之市，聚天下之民，而通其财货，交其有无，而后民食民用，乃益便利。至黄帝为衣裳，使天下有服有章，上下尊卑以辨，政教事物以明，则取夫乾坤之象也。盖乾坤者，所以为政教之门，出震见离，治世乃备焉。故曰：成乎艮而致役乎坤也。坤位居离之次，所以承乎乾德。故衣裳文物之制见也。乾坤之成有如此，所以为上中古圣人所取法，而开夫文明之盛治，传之数千秋，直至今日。但今又有由盛而衰之兆，端乎肖乎人，非圣意已者也。衣裳既制，犹虑民之无以行远而致其利用也，乃取涣之象以为舟楫，而致远以通利焉，然后民得互相交接而补助焉。于是利乃益溥矣。又取随之象，以为服牛乘马，引重致远，交其水陆之便，易其有无之货，则穷壤之地，亦皆可至，而无偏枯之患，民生于是益滋矣。又取涣之象，为合夫随与豫之卦，而成行与往相互维持之道，豫者备也。故取其象为重门击柝之事，使民深居而内藏，无盗贼抢掠之害焉。其所以卫民者至矣。又取小过之象，断木为杵，掘地为臼，以为人民舂研食用之利焉。其可以济民者至矣。又取睽之象，为弧矢之器，以兵卫国，而威天下不道之徒，使各知惧而不敢害吾民焉。其仁义行道而保夫天地人者，可谓至矣。上古圣人，不免穴居而野处，后世圣人易之以宫室，上栋下宇，以待风雨，则取象乎大壮也。古之葬者，以薪覆之，藏之中野。后世圣人易之以棺椁，则取乎大过之象也。上古结绳而治，后世圣人易之以书契，百官以治，万物以察者，取乎夬之象也。始于离而彰于乾坤，备于涣、随、豫、小过，成于睽而完于大壮、大过、夬者，所以为政为教，为生为殁，为出为处，为武为文，所以佑民而维持此世道者。于是无微不至，而极其变化无方、神妙不测之道，非易其孰能尽之？非古圣之取象乎易，其孰能施而行之，以利万世如此者乎？丘故讲而明之，使后世之占卜与取象制器者，如明此理，庶乎其有大利于四海之外，岂但吾中国一隅之地而已哉？宗主附注。此文原有火水相济、山泽相通句，后人遗失，因后文所取象之火雷噬嗑与风水涣，是火水相济之见端也。诸如此类，后儒皆不知之，不能不为注出。又本章完全为吾国科学上种种之发明及推进，在世界史上为最古，即今日东西各国之文明，无不胎孕于斯。在古代吾国各种物质未能发现，而古圣已自寻觅种种物性，以利用之，如钻燧改火、刳木为舟等，已经发见电能与力能之原子所在矣。不过恐其渐精渐巧，至于害人，故不肯再为推演。此吾古圣教人物质应用之微意，即在此也。第15章第1节。易之兴也，其于中古乎？作易者，其有忧患乎？是故履，德之基也；谦，德之柄也；复，德之本也；恒，德之固也；损，德之修也；益，德之裕也；困，德之辨也；井，德之地也；巽，德之制也。履和而至，谦尊而光，复小而辨于物，恒杂而不厌，损先难而后易，益长裕而不设，困穷而通，井居其所而迁，巽称而隐。履以和行，谦以制礼，复以自知，恒以一德，损以远害，益以兴利，困以寡怨，井之辨义，巽以行权。谨按第15，系今本下篇第7章全章为文。宣圣讲义。本章继前以制器者尚其象，而言以动者尚其变之要旨，所以叫应前12、13章所系之辞也。12、13章言卜筮者尚其占，此则复就前举之各卦中，而再示其德能与变化，或前系所有，或前系所无，一一为之推解，而致之于应用也。圣人教人修德应变之事，无微不至，有如此也。大凡人类之处世，所以必须防备而御之者，不为安乐，不为行事，而唯在忧患之一事也。人之所以勤勤于其生活者，欲免此忧患而得安也。唯能免此忧患，则大不易也。因人与人相处，本自不易，又有上下亲疏之分，出入升降之事，彼此互相之间，其中种种关系发生，苟无其德，未有不踬而颠者，未有不陷而穷者，此人类忧患之所由生也。易之作也，在使人预知此忧患之所在，而利用卦象与自身动机，以参究其变化焉，则所以处之之德，自然显著于卦爻之中。此所谓以动者尚其变也。夫人生而有伦理，乃天然之性，亦实见于天然之象，故上下君臣父子为其基焉。所谓人生三，事之如一。今观上天下泽之象，而知履卦为德之根基也。天者君父师之道也，履之而尽其事，则德音莫违，而诸事皆吉矣。不观之水山之象乎？水山为谦，盖水性本就下，又在山上，其势不得不下行。下行者谦之天性也。人道本此天性，以谦自处，则凡弟兄朋友夫妇之间，无不和气洋溢，盈满天地之间。任何不祥之事，一遇此谦字，皆消化于乌有。是此谦字，能执德性无上之权柄，而可以消解一切忧患之事也。然谦虽美德，必须发于天理，而根于人之中心，非可伪而为之也。故又贵乎复焉。复者雷居地中，群阴凝固，一阳初动，正是一线天机，由中发现之会。俗人愚夫，皆知祷求上帝，而不知上帝原在人之心性中，由此一动而现前焉。倘善于自修者，速趁此机会，在吾性中上帝之前，忏悔一切，而扩充其本体，则上帝永为吾身心之主宰而不去。吾又何忧德之不纯，何忧患难之来侵乎？故曰复，德之本也。顾主宰虽安，天良虽现，尚恐其一暴十寒，有暂而无有久也。是又当取象乎恒。恒之为卦，久于其道者也。所谓日月得天而能久照，君子法乎恒，则能以修身而齐家。凡所以持身作则者，无所不得其正。诗云：刑于寡妻，以御于家邦。所以处人夫妻室家者，非恒不可，能处家则能治国矣。故曰恒，德之固也。德已固矣，家与国将正矣，而不能损上以益下，博施而泛济，则民不可得而有，祸患仍伏于肘腋隐微之间，未可忽也。故君子务亲其民，而广其恩惠，以此也。故曰：损，德之修也。德修于民，而民怀之，然后可以取于民。下之奉上，上之忧下，须由益之道也。故益能安国安邦，而兴大利焉。故曰：益，德之裕也。天下久安，则必生怠忽之事，而困之运会至矣。然君子处困，不与小人同。小人处困则必穷，君子则能安能谦，能复能恒，能益能损，无所往而不自得。虽处极困之中，上不怨天，下不尤人，唯己德之是修，唯人利之是让，能辨别一切是非利害，而不贪不忮，而不妄动焉。故忧患不能终困也。故曰：困，德之辨也。处困不挠，必有以自通。自通者何所恃？恃夫井之道也。井之为卦也，其水其风，互相吸引，虽居其所，而泉源自达，无有穷尽。故其为利，常可以安天下，而救其忧患焉。故曰：井，德之地也。井非水之自能为利也，由于风力所致，故君子必又利用巽风以行其权焉。天下事至繁至赜，不可究诘，而要之各有其机，明其机而迎其风气之所趋，巽顺以应付之，未有不得其窍要，而中其肯綮，解其烦难而免其忧患。此动变之最神者也。故曰：巽，德之制也。知此理矣，更进而推此九卦之内情与外行，即可以因事而达其一切之权变。所谓履和而至，谦尊而光，复小而辨于物，恒杂而不厌，损先难而后易，益长裕而不设，因穷而通，井居其所而迁，巽称而隐，皆九卦之内情然也。履以行和，谦以制礼，复以自知，恒以一德，损以远害，益以兴利，因以寡怨，井以辨义，巽以行权，皆九卦之外行然也。苟知前所讲诸义，则无不明了。后二节不过反复以推言之而已，不必固执文字。此则应用之道，圣人所以教人避凶趋吉，而免其忧患者也。后人其尽察之哉。第16章第1节。夫乾，天下之至健也，德行恒易以知险。夫坤，天下之至顺也，德行恒简以知阻。将叛者其辞惭，中心疑者其辞枝，吉人之辞寡，躁人之辞多，诬善之人其辞游，失其守者其辞屈。变动以利言，吉凶以情迁。是故爱恶相攻而吉凶生，远近相取而悔吝生，情伪相感而利害生。凡易之情，近而不相得则凶，或害之，悔且吝。能知其言而后知几，能说诸心而研诸虑，定天下之吉凶，成天下之亹亹者。是故变化云为，言事有祥，象事知器，占事知来。易之兴也，其当殷之末世，周之盛德邪？当文王与纣之事邪？是故其辞危。危者使平，易者使倾。其道甚大，百物不废，惧以终始，其要无咎。其孰能与于此哉？古之聪明睿知，神武而不杀者夫。此之谓易之道也。谨按：第16章，系今本下篇第12章第1节，下接第5节，下接第4节，下接第2节，但有错简。今正之如下：能知其言而后知几，能说诸心而简诸虑。下接原文，吉事是言事。下接第11章全章，并取上篇第11章第2节末二句为文。宣圣讲义。易系辞以天地设位章节开始，而详言乾坤之性能作用，以启64卦之旨，及其结也。一人以此旨收足乾坤性能作用，而详示圣人体验之大道，为之逐节讲明，而溯言易之所兴，与其终始之要，所以利天下后世者，亘古不息。而于是易之作用乃全见，系辞于是告终焉。乾易知，坤简能，前已数言之矣。兹复云然者，特以发挥乾于易之中而能知险，坤于简之中而能知阻。所以必贵知险知阻者，以乾坤包罗万象，情伪万变，远近互异，爱恶万端，吉凶互错，故不可不于至易之中以知险，不可不于至简之中以知阻。知险则情伪难逃，而远近可处；知阻则爱恶难偏，而吉凶可见。此圣人贵体乾坤易以知险、简以知阻之德也。乾所以能至易而又知险者，以其本性至健故也。乾坤至此，皆贵乎知，则知此知字，即前所谓知以藏往、神以知来之知。此知非他，盖天一之精，坎所在也，于人为肾；亦即地二之粹，离所在也，在人为心。二者乾坤之所生发而成全者也。故先天八卦已知，今更推演此理，不但为卜筮之用，亦正可以为修身治国归极之用，而深研其几也。后世丹诀多出于斯，丘则未遑及之耳。识此知字，然后可以为人，处乎天地之间。故大学贵致知耳。知之至也，必先知物之理，故又贵乎格物。物之情伪，莫过于言辞，故尤贵乎知言也。前所谓圣人之道，以言者尚其辞，亦含有是旨。人情有之，而易卦亦有之，但能于64卦中细细体察，则皆可知。即将叛者其辞惭，中心疑者其辞枝，吉人之辞寡，躁人之辞多，诬善之人其辞游，失其守者其辞屈是也。孟轲注：此即轲所谓吾善养吾浩然之气也。至大至刚，以直养而无害，则塞于天地之间。所以然者，在知言。知言即为天地浩然之大作用。所谓淫辞知其所陷，邪辞知其所离是也。此知字内精粹之至，即宣圣今所讲者也。能知言，则于一切之变动，及其穿插出入，皆可知之。人不外乎性与情，而因其言辞可以察视其情之所在，而其变动亦可以知矣。正如卦爻之阴阳，地位之刚柔，一一考核而不可逃于圣人之识之外，亦即不可逃乎一般卜筮者之识之外。变动既可以利害知之，吉凶亦可以情伪辨之。所有一切爱恶悔吝，皆可以处事而明。卦爻之近而异趣者，必不相得；不相得则害生，故凶，而悔吝是成。欲求免忧患者，先须防此。故于远近爱恶之间，三致意焉。然此皆根于知字而来。诚能体乾易以知险、坤简以知阻之性能，而知夫言，会诸心，而后夫事物之先几，以研诸吾虑，则可以定天下之吉凶，成天下之亹亹。能如此，则自然以言者得其辞之所尚，故云有祥也。祥者兆与果也。以动者得其变之所尚，故曰云为也。以制器者得其象之所尚，故曰知器也。以占卜者得其几之所尚，故曰知来也。此皆根于知字，亦皆成于知言。所谓心者火之用，所谓虑者水之精，所谓言者物之险，所谓几者物之阻。必能明此，而后圣人四道乃行焉。此道即易之道，亦即圣人之道。不过上古圣人，但示易象、易数、易义，而未示易辞。及乎中古，乃生文周。于是易之道大明。当殷末世，文王与殷纣之时，文王因于羑里，而作卦爻之辞，乃有经文。故其为辞，皆危惧之言。危者欲其平也，易者欲其倾也。危不期平而自平，易不期倾而自倾。所谓无平不陂，无往不复之大旨。盖犹是圣人戒惧欲免忧患之道也。易之旨如此，而易之道则旋乾转坤，弥天际地，而中则荟萃人类与万物，无有不备，无有不精，无有不化。故其为道甚大，百物不废。然而以戒始，以惧终，非圣人不能体而行之。圣人之体此，非欲以有为而有所得也，其心不过欲自身与天下之人，皆得无咎而免乎忧患而已。圣人之处心积虑如此，故至仁至义，而无一毫私意及杀心存于其中。故天下之人，虽欲不归而不能，故曰：其孰能与乎此哉？古之聪明睿知神武而不杀者夫！唯有此种圣人，始能体夫易之大道也。故曰：此之谓易之道也。道不徒行，必待其人。圣非难事，修而行之，则必至焉，如握左券然。后世当纷乱之时，何不速兴乎哉？孟注：此即轲所谓待文王而兴者凡民也。又曰500年必有王者兴，皆指极乱之世，必赖有志之圣贤，共同努力以救之。且不可将圣贤看得过高，圣贤只是常人，将心沉得定，将人与物看得分明，将事做得去，便是圣贤矣。今日正需此等人，所以上玄兴此教者，亦正为此等时期，而预备此等人才也。不幸段、吴诸人皆先逝，今则必委物诸子，硕果仍存，甚望体而行之，敬以勉求所谓无咎者，则后福岂可言喻乎？勖哉，勖哉！说卦传第1章。昔者圣人之作易也，幽赞于神明而生蓍，参天两地而倚数，观变于阴阳而立卦，发挥于刚柔而生爻，和顺于道德而理于义，穷理尽性，以至于命。昔者圣人之作易也，将以顺性命之理，是以立天之道，曰阴与阳；立地之道，曰柔与刚；立人之道，曰仁与义。兼三才而两之，故易六画而成卦；分阴分阳，迭用柔刚，故易六位而成章。谨按首章自今本昔者之二节为文。宣圣讲义：说卦者，说卦之性命与作用也。天地人三才，皆有其本性本能。性之发现，是谓人之命；能之见端，是谓造化之作用。故人之性命，本于天地，天地之性，存于太极。太极之至一至尊而无二无外者，乃为太一主宰。《礼记》所谓礼之大本出于天，本于太一是也。此乃天地之本性所存者也。自此本性发为功用，则现为乾坤。所谓参天两地而倚数者是也。太一之主宰真神，无以自见于人，乃有河图洛书与蓍草之出生焉。所谓幽赞于神明而生蓍者是也。八卦由此而运用，圣人由此而占卜，而学问，而修行，而归极焉。故曰穷理尽性，以至于命也。至于阴阳刚柔之关于八卦者，前于系辞中皆已详讲，兹不更及。唯和顺于道德一句，世人多忽。不知道者，自然之趋势，乃天行者也。其中含有运数在。德者，人所修得之天性，纯善无恶，含有仁义之本能在。而天行者，每趋于极端，赖人有德性行为以调和而挽回之。故曰和顺于道德也。因天道有善有否，世运有泰有否故也。此等处必赖圣人之有以和顺之耳。宗主附注：本文和顺于道德而理于义，穷理尽性以至于命，二句有极大作用。宣圣既发明如前，兹恐人不识圣意所在，故更注之。和顺者，由此八八六十四卦中所示而和顺之，因而以为人世上之一切条理，使无不合于义也。穷理亦由易卦之作用，即一般象变而穷其理，推而至于天下万事万物，莫不各穷其理。故能于穷理之后，又体易义以尽己之性也。若能尽己之天性，即可以圆满天命之分量，故一蹴而以至于命也。易之大作用，圣人以之顺性命之理，上承天，下法地，自尽其本性之自然，扩充之至于分量，即满天地之量，非圣人不可。是以立天之道曰阴与阳，立地之道曰柔与刚，立人之道曰仁与义。天地人三才以通，而后卦乃见。以此三才而两之，则六画而成全卦也。又迭分阴阳与刚柔，而成六爻之位，因成章焉。此易之大用，亦即圣人之大用者也。说卦传。第二章。天地定位，山泽通气，雷风相薄，水火不相射，八卦相错。数往者顺，知来者逆，是故易逆数也。雷以动之，风以散之，雨以润之，日以烜之，艮以止之，兑以说之，乾以君之，坤以藏之。谨按第二章，自今本天地定位节至下一节为文。宣圣讲义。此乃专言天地造化及生成人物之道。天地造化，皆不外易之八卦，而此八卦所现于造化之中，而成其功用者，则为首赖八卦中之乾坤，将先天太极之主宰功能，为之定其位焉。成天于其上，即其表也；成地于其下，即其里也。天地既定其位，于是更以后天之山与泽，通其阴阳之气，共分二种。居其里者，乃由太极中枢之吸收力，将视至山间之一切物性及气感，吸纳至于艮宫，复自艮宫发此气于震巽二宫，而一切之死生乃转轮焉。此山泽通气为里面之造化也。至于第二种，则为外，即表面之作用，由太极中枢之日光吸力，将视与乾坎后天变水之气吸引而起，至于艮山之表，乃成为泉源及云雨，沛然布诸天地之间，而人物乃得生成及养育焉。于是雷风为之相薄，而助其功；水火互倚，而不互击，以助其用焉。而八卦互相交错，各成其能，人物乃成，世运乃见。圣人所以由易数之往者，顺其道以辅成造化，复就易数之未来者，知其几微以挽救运会，然亦贵在测知未来之事。故易为顺天性而逆天数之道，故曰易逆数也。天数即天行，有一切阴霾、蟊贼及灾害存于其内，故不得不逆之。前所谓和顺于道德，亦有此意。治经者悟乎？知此造化作用，然后再释八卦之对于生育人物者而言之。八卦中与天地生育最有大关系者，震雷所以主动者也，巽风所以主散者也，坎水所以主润者也，离曰所以主烜者也，艮山所以主止者也，兑泽所以主说者也，乾天所以为之君者也，坤德所以谓之藏者也。八卦各行其所事，而万物与人乃得生成矣。此八卦之最要性相及功用者也。说卦传。第3章。帝出乎震，齐乎巽，相见乎离，致役乎坤，说言乎兑，战乎乾，劳乎坎，成言乎艮。万物出乎震，震东方也。齐乎巽，巽东南也。齐也者，言万物之洁齐也。离也者，明也。万物皆相见，南方之卦也。圣人南面而听天下，向明而治，盖取诸此也。坤也者，地也。万物皆致养焉，故曰致役乎坤。兑正秋也，万物之所说也，故曰说言乎兑。战乎乾，乾西北之卦也，言阴阳相薄也。坎者水也，正北方之卦也，劳卦也，万物之所归也，故曰劳乎坎。艮东北之卦也，万物之所成终而所成始也，故曰成言乎艮。谨按第3章，自今本帝出乎震至万物出乎震二节为文。宣圣讲义。易之要领，全在太极。太极之气，本诸先天。先天无所谓气，名之曰气胞。盖其为物，非气非液非固，亦无一物在也。但是鸿蒙一团而已。此一团元气，内吸外张，忽然开合，乃为太极。太极之至精至一之发，是谓无上昊天太乙至尊之本体也。此本体居于至妙之境，非天上，非人间，又即人即天，而不在其有形之气，无以名之，名之曰妙山也。此山字即太极所居之艮方也。真宰由坎水而现，于艮方而出，过震方而来。故世人但见其出于震方，而不知其居于艮方，息于坎方，存于乾方也。此真宰将欲行方运化时，所有之方向卦位，故曰帝出乎震，齐乎巽，相见乎离，致役乎坤，说言乎兑，战乎乾，劳乎坎，成言乎艮也。凡言乎者，于之辞也。其或出或齐，或见或役，或说或战，或劳或成之者，则太一真宰玄穹上帝行方之自然性能然也。即至震方而未出，至巽方而未齐，至离方而未见，至坤方而未役，至兑方而未说，至乾方而未战，至坎方而未劳，至艮方而未成者也。此皆上帝之行方功用也。是以定其方曰：万物出乎震，震东方也。齐乎巽，巽东南也。齐也者，言万物之洁齐也。离也者，明也。万物皆相见，南方之卦也。圣人南面而听天下，向明而治，盖取诸此也。坤也者，地也，万物之所致养也。故曰致役乎坤。兑正秋也，言兑则万物皆所说而有泽，收成之时也，故居正西。乾西北方之卦也。言阴阳相薄也，故曰战也。坎正北方之卦也，劳卦也，万物之所归也，故曰劳乎坎。有所劳必有所休息，有所休息必有所开端起行。故艮居于东北，而承坎也。故曰万物之所成终而成始也，故曰成言乎艮也。此等皆上帝玄功，亦即造化妙理。佛教所谓轮回，耶教所谓主能。所谓轮回，在海山之间，实即山泽通气，兑坎艮之功也。所谓主能，可以造成一切，即出齐见役说战劳之意也。但名字不一，而传之者或有出入，所以分为各教，至今有门户之见存焉。其实五教皆此一脉相传，同本共源，无非真宰玄功妙用所包罗也。说卦传第4章。神也者，妙万物而为言者也。动万物者莫疾乎雷，桡万物者莫疾乎风，燥万物者莫熯乎火，说万物者莫说乎泽，润万物者莫润乎水，终万物始万物者莫盛乎艮。故水火相逮，雷风不相悖，山泽通气，然后能变化，既成万物也。谨按：第4章，自今本“神也者，妙万物”一节为文。宣圣讲义。所谓神，即上玄昊天太一主宰行方之神。此神之主体，为太一之本身；此神之客体，为太一之分化。所谓五方上帝等位是矣。但神位不一，帝分五位，神分六位。六位者，正即此六卦之精能者也。然此六神，仍是大一之一气化成，并非有二。故西教又曰只有一位上帝，能妙造万物，正指此言也。不知吾中国早已发挥此理于易之中，亦由乾坤之运，发为六神之功。所谓神也者，妙万物而为言者也。此神字指本体言，下方指化身言也。所谓动万物者莫疾乎雷，桡万物者莫疾乎风，燥万物者万熯乎火，说万物者莫说乎泽，润万物者莫润乎水，终万物始万物者莫盛乎艮。六神之能为及功用，于是皆见矣。故水火相逮，雷风不相悖，山泽通气，然后能变化，既成万物也。此乃前所讲之理，不过反复发挥之而已。前先言山泽通气，而后言雷风；此则先言水火，而后言山泽通气者，因重造化之合气也。造化非水火不能合其气，盖水火即阴阳二气之实质也。必有水火之相逮，而后万物之气以胎，然后山吸泽之气，而转轮夫造化之机轴焉。其成于兑者，薄于乾，归于坎，而终于此艮山之西麓，又开始于艮山之东麓。其间主者，即艮山之神是也。世间所祠之东岳大帝，主一切人类物命之生死者是矣。但儒者历代无能通此天人之学者，故迄未讲明之。宋朱熹作正义，于此但注曰未详，实因其未知故耳。此则一一为之指明，泄天地之秘，漏造化之机，无非欲以行教救世，使永免灾劫者也。勉体丘之微旨，为斯世造福，庶乎无负此经。此章发明造化，及太一真主之神功，可谓至精至详，无以复加。故丘于明经学说中，特命各弟子将此旨提出，以示于世，亦正救世之心也。宗主附注：神妙万物章，重在山泽通气，能变化既成万物一句，此中含有哲学，即所谓地文地质之学。兹为发明之如下：盖天地初生，由先天气胞膨胀分裂，而为日月地星之体。是以日含太一之至精，能以纯阳之气，生生不已，而吸收各地各星，顺行逆转于天界中。天文家谓之轨道，分远近而谓之赤黄各道。地与群星皆蕴有日之元气，故亦具有相当之元阳热力。月则独具有日之反性，而成纯阴之物。此地亦蕴有月之元阴，而成为水分。故易之乾实包离而言，坤实包坎而言。乾之施其功于离也，必赖坤之坎以成之。坎之见为兑泽，泽者海河江湖之类也。离之府为艮山，艮山者岳麓诸尊是也。凡地中之水，由地之中心热力所吸聚，而地表之江河诸水，皆归于海，复由此热为之上提，而海底之水皆由其尾闾以复升于各陆地山脉之顶，而成为泉源，即各山瀑布流泉等是也。而所谓兑泽之神所收所过，与乾金坎水行其造化之力，即将百物万灵送由此水气，而达入艮山，是处有转关之机，一动而六道皆转矣。更由震宫随上帝之功用，而出现于世间。此人物归纳生发一切死生之大转环也。各教不同其名，而唯儒教易道讲此理最精且明，但世人不能体识之耳。此所谓山泽通气，然后能变化既成万物者也。而其初则由于日之火、地之坎，两相迎合吸聚而来。有地中之聚，即有天空之风雷以应之，而后山泽乃通。内以行万灵而轮回之，外以施百物而膏泽之，为行雨露也。此造化之全功，要皆太一真宰神化之妙用。故曰神也者，妙万物而为言者也。故次序震巽离兑六神，以明真宰上帝之神功如此也。说卦传第5章。乾健也，坤顺也，震动也，巽入也，坎陷也，离丽也，艮止也，兑说也。乾为马，坤为牛，震为龙，巽为鸡，坎为豕，离为雉，艮为狗，兑为羊。乾为首，坤为腹，震为足，巽为股，坎为耳，离为目，艮为手，兑为口。谨按第5章，自今本第7、第8、第9三章为文。宣圣讲义。乾坤震巽坎离艮兑之八卦，各有其性情及物象，与人体之象。今合此三者为一章而讲明之。自乾健也至于兑为口句，凡八卦之性情，乾之性健，坤之性顺，震之性动，巽之性入，坎之性陷，丽之为离，亦其性也。止之于艮，亦其性也。说之于兑，亦其性也。此性之发，及其情之所必现者，唯有其情，故有其象。乾之性健，故其情必欲飞腾行走，故其象为马也。坤之性顺，其情必现为柔服负重，故其象为牛也。震之性动，其情必现为奔放变化，故其象为龙也。巽之性入，其情必现为吸聚参杂，故其象为鸡也。离之性丽，其情外文而内柔，故其象为雉也。艮之性止，其情上阳而下阴，故其象为狗也。兑之性说，其情上阴而下阳，故其象为羊也。坎之性陷，其情必入于坎凹，而外阴内阳，为万物所终，故其象为豕也。人物皆终于豕，而开于犬鼠之间，故八物以之为终。后人12辰，以狗豕为结，而以鼠牛为始者，正此理也。吾恐世人不明，特将坎象殿于其后讲之，亦以此耳。知此八物，然后再明八体。八体者，八卦之关于人身体之象也。乾之在人为首，坤为腹，震为足，巽为股，坎为耳，离为目，艮为手，兑为口。此等身体之功用官骸，凡欲有卜筮及行事者，各以其类求之，无不应验如神也。此亦八卦之分说如此也。分八卦之性及其物象官骸，而于每节中合讲之，如上所云。而八卦共同之本，及其生育变化，措诸万物者，则如下章及各章所言也。兹不及之矣。宗主附注：乾为马，坤为牛，震为龙，巽为鸡者，乾之本体，在人间为马也，非谓在天之乾也。凡此后皆就卜筮之类言之。卜筮不离人事，惟此所取物象，皆为人所常见常用之物也。但言其近以该其远耳。然龙实生于马，故乾在造化上之象为龙，而在陆地人事上则为马也。坤之服役于人者，莫过于牛，故取牛象耳。然牝马多出乎牛，其性同也。而在空阔之坤象取牝马者以此。震乃乾索成之男也，故其象为龙。此龙乃水龙，昔神龙出水，化为马，负河图以示伏羲。故在陆则为马，在水则为龙。龙者马之子，震为长男，故其象为龙也。巽为坤索成之长女，故递其性于牛，而为鸡也。牛生羽则为鸡，鸡去羽还为牛。吾国古代如此，见汉魏364家丛书，而清人《聊斋志异》亦记有牛鸡之事，即此等兆与象也。坎为豕，离为雉者，坎乃乾索成之次男，故其为象亦不离水陆间之畜，豕水泥中物，而喜居坎窞内。然而亦是龙种也。昔神龙入人间，则化为豕。见唐代丛书，贞元间及大历事，可以按知也。留注：所记天上七星不见，盖化七龙而下降。某法师因旧事而求教，乃用法以拘此七龙。世人但见有驱七猪者入，而天上七星乃变，此即其所记之事也。艮为狗，兑为羊之事象，今未易言，暂从秘云。说卦传第6章。乾天也，故称乎父；坤地也，故称乎母。震一索而得男，故谓之长男；巽一索而得女，故谓之长女；坎再索而得男，故谓之中男；离再索而得女，故谓之中女；艮三索而得男，故谓之少男；兑三索而得女，故谓之少女。谨按：第6章即今本第10章，未完。宣圣讲义。乾天也称乎父，坤地也称乎母。此一章发挥八卦相生不已之义，及其次序综错之所由也。所谓震一索而得男，故谓之长男；巽一索而得女，故谓之长女；坎再索而得男，故谓之中男；离再索而得女，故谓之中女；艮三索而得男，故谓之少男；兑三索而得女，故谓之少女者，言震巽等六子，皆根其性情气感于乾坤者也。无乾坤之父母，则无六子；乾坤不交，则六子亦不能生；乾坤与六子不化，则64卦亦无由成。故古代人类简少，男女配合不分也。而六子与乾坤既生万类，而天地百灵万事万物，乃皆由此以滋蔓也。而世界遂有今日。溯其始者，谓之父，谓之母，谓之长中少男女也。非必有其人也，亦非可以族类辨也。读书者勿以辞害意也。如姓族之分，始于周代以后，殷以前不论也。故舜与尧同族，而相婚姻；禹与涂山同系，而有配偶者，以德不以类也。若以人事言，则六子为兄妹矣，安得相合？然而阴阳不合，万物不生，天高地厚，又岂得乾交于巽离兑，坤交于坎艮震诸卦乎？此等皆变化之气感，不能以人理相论。故宣圣谓勿以辞害意，知此则知造化，亦知人事及一切伦理之转换也。其为事也，非可执泥也，惟情义之所在。故曰：天地之大德曰生，圣人之大宝曰位。世之体乎此者，惟有重其生生不已之道，而守其位位相总之宝，为至要也。颜复注。说卦传。第7章。乾为天，为圜，为君，为父，为玉，为金，为寒，为冰，为大赤，为蛰龙，为陆龙，为天龙，为良马，为老马，为瘠马，为驳马，为木果，为衣领，为直线，为昼。其为地也在郊。坤为地，为母，为布，为釜，为吝啬，为均，为子母牛，为牝马，为大舆，为文，为众，为柄。其于地也为黑。其为天也为黄，为下裳，为黄帛，为囊，为履。震为雷，为龙，为玄黄，为旉，为大涂，为长子，为决躁，为苍筤竹，为萑苇。其于马也为善呜，为馵足，为鱼翅驹，为作足，为的颡。其于稼也为反生，其究为健，为蕃鲜。巽为木，为风，为长女，为绳直，为工，为白，为长，为高，为进退，为不果，为臭。其于人也为寡发，为广颡，为多白眼，为近利市三倍。其为物也，长头而善鸣，黑赤目。其究为躁卦。谨按第7章，自今本第11章前四节为文。宣圣讲义。7章自乾为天至巽为木四节，乾为天节，为良马句上，遗失三句，为蛰龙，为陆龙，为天龙，又为木果下，落为衣领，为直线，为昼，其为地也在郊。凡此皆补入之。其本义后儒皆已讲论，无烦再言。坤为地节，为子母牛句下，遗为牝马句；其于地也为黑句下，遗其为天也为黄，又遗为下裳，为黄帛，为囊，为履，皆补入之。震为雷节，在为馵足下，遗为鱼翅驹。巽为木节，在其为人也利市三倍之句下，遗其为物也，长颈而善鸣，黑赤目。此四节之义，皆为后人所已发，而宋之邵雍尤多所见，兹不更赘矣。说卦传。第8章。坎为水，为沟渎，为隐伏，为矫輮，为弓轮。其于人也为加忧，为心病，为耳痛，为血卦，为赤。其于马也为美脊，为亟心。其为畜也，为负涂之豕，为下首，为薄蹄，为曳。其于舆也为多眚，为通，为月，为盗。其于木也为坚多心。离为火，为日，为电，为中女，为甲胄，为戈兵。其于人也为大腹，为干卦，为鳖，为蟹，为蠃，为蚌，为龟。其于木也为科上槁，其为象也为文章，其为畜也为牝牛。艮为山，为径路，为小石，为门阙，为洞府，为果蓏，为阍寺，为指，为狗，为鼠，为黔喙之属。其于木也为坚多节。兑为泽，为少女，为巫，为口舌，为毁折，为附决。其于地也为刚卤，为妾，为羊，为美婢，为少艾。谨按第8章，自今本第11章后四节为文。宣圣讲义。自坎至于兑，其为马也为美脊，为亟心句下，遗其为畜也为负涂之豕句。离节内末，遗其为象也为文章句，其为畜也为牝牛，皆补入之。艮节内，为门阙句下，遗为洞府句。兑节内末，遗为美婢、为少艾句，补入之。凡上各章节所说之卦，皆就人事上卜筮而言。教人遇此卦者，以此类求之。如有所寻觅，有所走失，有所归往，有所仇敌，有所好合，有所借取，有所赐予，皆视其物象而断定之。其验各应如神，不爽毫发。故自古及今，奉为成文，丘但取此成文，而照记之，并非丘所说也。大凡文周得其旨于夏商之际，尚书洪范五行中，已自具此意。此等乃天地人之象数如此，含有不可言喻之道，非可以常理讲明之也，故不再论。序卦传。上篇。有太极，然后有乾坤，有乾坤，然后天地之位定焉，故受之以乾坤始焉。有天地，然后万物生焉，盈天地之间者唯万物，故受之以屯。屯者盈也，屯者物之始生也，物生必蒙，故受之以蒙。蒙者蒙也，物之稚也，物稚不可不养也，故受之以需。需者饮食之道也，饮食必有讼，故受之以讼。讼必有众起，故受之以师。师者众也，众必有所比，故受之以比。比者比也，比必有所畜，故受之以小畜。物畜然后有礼，故受之以履。履而泰，然后安，故受之以泰。泰者通也，物不可以终通，故受之以否。物不可以终否，故受之以同人。与人同者，物必归焉，故受之以大有。有大者不可以盈，故受之以谦。有大而能谦必豫，故受之以豫。豫必有随，故受之以随。以喜随人者必有事，故受之以蛊。蛊者，事也，有事而后可大，故受之以临。临者，大也，物大然后可观，故受之以观。可观而后有所合，故受之以噬嗑。嗑者，合也，物不可以苟合而已，故受之以贲。贲者，饰也，致饰然后亨，则尽矣，故受之以剥。剥者，剥也，物不可以终尽，剥穷上反下，故受之以复。复则不妄矣，故受之以无妄。有无妄然后可畜，故受之以大畜。物畜然后可养，故受之以颐。颐者，养也，不养则不可动，故受之以大过。物不可以终过，故受之以坎。坎者，陷也，陷必有所丽，故受之以离。离者，丽也。序卦传。下篇。有天地然后有万物，有万物然后有男女，有男女然后有夫妇，有夫妇然后有父子，有父子然后有君臣，有君臣然后有上下，有上下然后礼义有所错。男女之道，不能无感也，故受之以咸。咸者，感也，相感则为夫妇。夫妇之道，不可以不久也，故受之以恒。恒者，久也，物不可以久居其所，故受之以遁。遁者，退也，物不可以终遁，故受之以大壮。物不可以终壮，故受之以晋。晋者，进也，进必有所伤，故受之以明夷。夷者，伤也，伤于外者，必反其家，故受之以家人。家道穷必乖，故受之以睽。睽者，乖也，乖必有难，故受之以蹇。蹇者，难也，物不可以终难，故受之以解。解者，缓也，缓必有所失，故受之以损。损而不已必益，故受之以益。益而不已必决，故受之以夬。夬者，决也，决必有所遇，故受之以姤。姤者，遇也，物相遇而后聚，故受之以萃。萃者，聚矣。聚而上者谓之升，故受之以升。升而不已必困，故受之以困。因乎上者必反下，故受之以井。井道不可不革，故受之以革。革物者莫若鼎，故受之以鼎。主器者莫若长子，故受之以震。震者，动也。物不可以终动，止之，故受之以艮。艮者，止也。物不可以终止，故受之以渐。渐者，进也。进必有所归，故受之以归妹。得其所归者必大，故受之以丰。丰者，大也。穷大者必失其居，故受之以失。旅而无所容，故受之以巽。巽者，入也。入而后说之，故受之以兑。兑者，说也。说而后散之，故受之以涣。涣者，离也。物不可以终离，故受之以节。节而信之，故受之以中孚。有其信者必行之，故受之以小过。有过物者必济，故受之以既济。物不可穷也，故受之以未济终焉。谨按：序卦上下二篇，皆有遗文，今补之。上篇开端曰：有太极，然后有乾坤。有乾坤，然后天地之位定焉。下接有天地，然后万物生焉。古文在然后句下，尚有受之以乾坤始焉一句。下篇今文落咸，古文有男女然后下，按连后文。即后文之二节中，遗落男女之道，不能无感也，故受之以咸。咸者，感也。相感则为夫妇。下接夫妇之道不可以不久句。宣圣讲义。天地造化，万物之源，皆始于太极。故易有太极，而两仪乃生，乾坤始定。有乾坤，然后天地开辟，万化以基，故八卦起焉。64卦错于先天之道，相对者也；后天之道，相续者也。对则阴阳互成，续则治乱迭见。对者峙也，续者流行也。峙则天地之道永立于终古，流行则二仪之运递嬗而不息。夫如是，则幽明相见，死生相接，盛衰成败相倚，周而复始，如环无端。此先天后天之妙运也。故文王制64卦，卦卦相衔接，其中有对峙，亦有流行焉；有流行，亦有对峙焉。夫如是，则太极之玄功乃见。后世文字散失，于此序卦首脱去太极句，而乾坤之卦失序矣；于中脱去男女句，而咸卦失序矣。乾坤失序，则天地有不能位者矣；男女失感，而人道有大过失矣。此则不可不明之也，故不得不为之补也。注：后儒恐人见男女不能无感句，而更放纵于人欲，而去其文。然天地有阴阳之交，人世即有男女之感，不能遏绝而废止之也。圣人但能顺其性情而调理之，使不过于放而已，何可讳而不言之乎？本教校经，特采咸恒二卦，为夫妇易教，以示其权变，以此也。先天气感之所在，即后天人伦之所由也。故自阴阳男女以下，及于父子君臣上下，皆从此而定。故曰乾坤位而万化定，人道成而百姓序。伦纪之所防，道义之所施，所以维系万世颓俗而不隳者也。故世地之一切久暂离合，伤亡明暗，睽违际遇，升降去留，新旧改革，聚散大小，济与未济，皆始乎此，而递相推迁焉。盖太极嬗化，不如此不行也。行乎此，而有以辅变化者，则以人之德行，为伸缩消长之中枢，使否者暂而泰者久，使伤者少而完者多，使难者易而解者速，使革者鼎而井者济。而所以言其余数者，虽有所困，有所蹇焉，不过乎其甚，但在未济而已。此所以终于小过与未济也。此天地之仁心，亦即人物之所自有者，可不进修乎哉？宗主附注：圣论包括序卦上下二篇，使人知天地男女之所重，亦即造化变迁之所嬗。自太极两仪八卦之交错，而后64卦续续以生。所谓有屯有蒙，有师有讼，以至于有坎有离，有咸有恒，以至于有涣有节，有中孚有小过，有既济有未济，而始终以成。此世运转换之轮廓焉。无论何等时代，皆不能出乎此轮廓之外。古圣人教人维持世道，保全国家，长养人民，趋吉而避凶者，使皆以自身之德行，顺此轨道而消其蹇困，长其泰丰，缩其否屯，而伸其谦豫，使乾坤之正气常存于复姤，而不亏之于剥坤，则古圣人微意，亦即天地之心也。至于有大过之才，而后能济坎离火水，而使家齐国治，咸恒次于坎离之故者；有小过之权，而后能支持离坎火水未济之气，而后乾坤能更辟焉。不有此二过，不能成造化，亦后天复生先天之妙义然也。后儒绝无见及此者，今先师特为发明之，恐人未识深意，又使颜附注如此云。杂卦传：乾刚坤柔，比乐师忧。临观之义，或与或求。屯见而不失其居，蒙杂而著。震起也，艮止也。损益盛衰之始也。大畜时也，无妄灾也。萃聚而升不来也，谦轻而豫怠也。噬嗑食也，贲无色也。兑见而巽伏也。随无故也，蛊则饬也。剥烂也，复反也。晋昼也，明夷诛也。井通而困相遇也。咸速也，恒久也。涣离也，节止也。解缓也，蹇难也。睽外也，家人内也。否泰反其类也。大壮则止，遁则退也。大有众也，同人亲也。革去故也，鼎取新也。小过过也，中孚信也。丰多故，亲寡旅也。离上而坎下也。小畜寡也，履不处也。需不进也，讼不亲也。大过颠也，颐养正也。既济定也，未济男之穷也。归妹女之终也，渐女归待男行也。姤遇也，柔遇刚也。夬决也，刚决柔也。君子道长，小人道消也。宣圣讲义：杂卦者，古所传易卜之杂义也。其中非一人所记，亦非一时所成，自夏商以来相传如是。或曰连山归藏之一斑，为文甚伙，秦火以后，留卜筮之书，仅存此数，然不相贯串，不相比拟，丘亦未能更加增益，兹但就其文以示其要而已。乾刚坤柔，比乐师忧，皆言其性情所特有，气质所互见，后人所谓错综之义也。乾本至健，坤本至柔。比得天下之所比附，岂有不乐？师之所处，则荆棘生焉，凶岁继焉，安得不忧？临者，与民者也；观者，民所求者也。屯以见互变之法，故不失其居也；蒙以行整齐之教，故杂而著也。震之性兴起奋迅，艮之性静谧凝重。损与益乃所由以消长其利害，天下从此而变，故曰盛衰之始也。大畜者有时止时行、时久时仕之旨，故曰时也。无妄有陡利陡害、乍失乍过、忽伤忽损之数，故曰灾也。萃者，物之所聚；升者，气之所起，起而不复，故曰不来也。谦虑其有硁硁之过，豫虑其有嬉嬉之怠，故曰谦硁而豫怠也。今本硁字，讹为轻字。谦本恭敬自重之意，岂有轻乎？噬嗑本食之意，贲本白之旨，故云尔也。兑者，见而相说也，故曰见。巽者，伏而始虚也，故曰伏。随者，因而从之，故无事故也。蛊者，已坏而又治之也，故以修饬之。剥者，亏缺也；复者，还之也。故曰烂曰反也。晋者，明之见于火地也，故其象主乎昼也。明夷，光伏于地下也，幽昧之道也，故曰诛也。昧而昏恶，必至于诛也。井者，通其利者也；困者，必有遇者也。咸者，所以感也，感则必欲速成。恒者，所以成也，成则必求久远。涣者，离散之运。节者，有所限止之事也。解者，因而缓和之也。蹇者，行而艰难者也。睽者，违离于外者也。家人者，正饬于内者也。否与泰，一衰一盛，一蹇一通，故曰反其类也。大壮者，壮于其所，故亦曰止也。遁者，遁逃不见，故亦曰退也。大有者，硕足而象多也。同人者，远近而同亲也。革者，革去其旧习。鼎者，复兴其新业者也。小过者，运数之乍有乘除也。故其象为飞鸟之无定。中孚者，德行之诚笃者也，故其象为豚鱼之不欺。丰者，富大之余，利多则必有事，故曰多故也。旅者，巡行而不已也。行不止则亲戚相离，故曰亲寡也。以谐韵之故，用倒装句法，与下处字取叶音也。离者，火也，火性炎上。坎者，水也，水性就下。小畜者，少有所畜也，故曰寡。履者，天泽之交，主乎前进，故曰不处也。需者，阴阳互制，不前之象，故曰不进也。讼者，天刚入于坎水，其间必争，故虽近而不能相亲也。大过者，兑泽立于巽风，必有超越之情。超越则虽过而亦颠也。颐者，用以养正者也。既济者，水火相调，而阴阳皆得，天地人皆定矣，故曰定也。未济者，运数在阴长阳伏之际，水火两离而不相调，于是男道以穷，利在守而不利动，故曰男之穷也。归妹者，震雷与兑泽相合，则女有所归，而得其终也，故曰女之终也。渐者，阴阳之渐交者也，故曰女归待男行也。姤者，乾刚与巽柔相值而互交，故曰遇也，柔遇刚也。夬者，阳之众，以除随之寡者也。其地五刚而一柔，其时正行而进，邪缩而退，天下将昌，恶人将亡，故曰决也。刚决柔也，君子道长，小人道消也。此乃天地好生，真宰至仁，故归重于决之一卦，欲使教必行，而世必获安也。圣人以神道设教，故必出乎此也。万千年来如斯，固非自今日始，不过今日之事尤乱。古圣人所以致意于阴阳之互倚，刚柔之互伏，君子小人之互起，而于其消长进退盛衰之间，三致意焉，有如此其恳切周至也，可不敬哉？可不慎哉？苟知此意，则占卜之道，已自通于造化之源，致治之方，后世所当体察而勿忽者也。